Süchiki tü naa'inrakat na aluwataaushikana. Capítulo 1. Sulu'u tü palajatkat karaloukta tashajüin pümüin, Teófilo, taküja achikit pümüin süpüshua tü kasa nu'ttakat anain Jesús sünain naa'inrüin otta nikirajaa anain chejeechiku su'ttianainjee sünainmüinre'eya tü ka'i niyaleraakat o'u sirumalu'umüin. Nüma'ichikü süpüla nu'unüin sirumalu'umüin, aashajaashi nükajee chi Naa'inkai Maleiwa soo'opünaa tü kasa anakat süpüla naa'inrüinjatüin na aluwataaushikana nüchipünaa, na nüneekajalakana paala süpüla nuluwatawaa sünain aküjaa tü nüchikikat. Süchikijee nüso'iraain naa'in, süchikijee ouktaa, eeshi nia yaa saa'u mmakat 40 ka'i sünain nii'iyataawalin namüin sulu'u wane nukuaippa maa aka wayuu. Tü ee'iyatakat nia sünain shiimüin katüin no'u nüchikua. Otta eeshi nia sünain naashajaain namüin süchiki tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa. So'uma'a yaajachin nia, aashajaashi nia namaa na aluwataaushikana süpüla nnojoliinjanain nojuittüin paala suulia tü pueulokat kanüliasü Jerusalén, müshi nia namüin: —Ja'atapa shikeraajüin tü kasa nüküjakat achiki paala chi Tashikai süka wane pütchi pansaasü nüchikikat chi Naa'inkai naapüinjachikai jümüin, tü anuu taashajaapü'üin achiki jümüin. Shiimüin sünain nuwoutisaajapü'üin Juan wayuu süka wüin. Alu'ujasa jiakana, alateerü sünain anain jukuaippa tatüma. Süka jamüin, so'uweena palit ka'i, woutiiseena jia nüka chi Naa'inkai Maleiwa sükajee nikeroleechin sulu'u jaa'in. Shiasa so'u wane ka'i, wanaa sümaa noutkajaain na aluwataaushikana nümaa Jesús, nasakitkalaka nia: —Senyotkalee, ¿püikkale'ereerü süchikua tü aluwatawaakat watüma wayakana nuuliwo'ukana Israel yaa woumainru'u maa'utpünaa yaa? Nüsouktakalaka Jesús namüin: —Nnojotsü aapüna ekii jümüin süpüla jütüjaainjatüin saa'u joujainjatüin sülatüin tüü. Nia ne'e chi Washikai Maleiwa laülaaka saa'u süpüla ni'itaainjatüin süka'iya tü kasa naa'inrüinjatkat. Alu'ujasa nüntapeena chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin jaa'in, pülashiijeena jia nütüma chi Maleiwakai. Ojuitteena jia sulu'upünaa Jerusalén, sulu'upünaa tü mmakat Judea, sulu'upünaa Samaria, otta sulu'upünaa süpüshua mma wattapünaa ma'i sünain aküjaa süchiki tü takuaippa ji'rajakat akua. Jüküja tachiki sümüin wayuu sünain yaain taya ja'aka paala sümaa to'utünüin aa'in otta taso'iraain aa'in tachikua süpüla to'tte'erüinjatüin wayuu. Sünain yootüin nia otta sünain chataain no'uiru'u nünainmüin, niyaleraakalaka Jesús iipünaamüin no'upala. Shiasa wane siruma, sunjule'etkalaka nia noulia. Nnojoishijese'e nia ne'rüin sütüma. Je yaaiwa'aya chünchirülüin no'u iipünaamüin nüchiirua Jesús sünain nananajüin tü nukuaippakat sünain o'unaa sirumalu'umüin, nee'iyata'alaa namakalaka yaa na'ütpa'a piamashii aapiee nüma'anajeejana Maleiwa kasuuyuu ashe'inchii. Namakalaka namüin: —Wayuuinnua Galileaje'ewaliikana, juu'ulaa jümata suulia ananajaa iipünaamüin. Chi Jesús yaajachinkakai jümaa, chi anii o'unüin joolu'u sirumalu'umüin, ouyanteechi nüchikua sulu'uya ne'e tü nukuaippa ji'rakat alu'u nia sünain o'unaa. Je saa'ujee tü wutaikat kanüliasü Olivos, ale'ejüshii nachikua Jerusalénmüin na aluwataaushikana. Tü wutaikat, motso'o o'unüshi sünainjee tü pueulokat. Nantapa pueulopa'amüin, o'otooshii naya iipünaamüin sulu'umüin tü miichi eejanale naya kepiain. Sücho'ujee tü wane miichikat eejana Pedro, Juan, Jacobo, Andrés, Felipe, Tomás, Bartolomé, Mateo, Jacobo nüchonkai Alfeo, Simón chi Zelote münakai, otta Judas nüchonkai Jacobo. Je napüshua naainnua namaa na nuwalayuukana Jesús, María tü niikat, otta na wane jieyuukana, outkajaawaishii meinshi süpüla aashajawaa nümaa Maleiwakai. Je so'u wane ka'i, outkajaashii na anoujashiikana nünain Jesús. Eeshii naya napüshua maa aka 120. Je Pedro, nüsha'walaakalaka pasanain nanain süpüla aashajawaa. Müshi nia: —Tawalayuwaa, müinjatia ne'e ekeraajüin tü nümakat chi Naa'inkai Maleiwa noo'opünaa Judas nuwaralu'upünaa David, sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa. Judas nia wane wo'ulukushi, otta nia eejachinka wamaa apashuu sünain tü a'yatawaakat. Akaisa'a nekiipü'üjanayaain nia na wayuu ata'ülakana Jesús. Süka tü neerü aapünakat nümüin Judas saa'u tü kasa mojusü naa'inrakat nümüin Jesús, ayalajüshi mma eeinjachire ouktüin nia sünain nujutuuin woyotüshi. Süpüstakalaka tü nüle'ekat je shiwe'ewajaakalaka tü niyülainkat. Nayasa'a napüshua na wayuu kepiakana Jerusalén, naapapa süchiki tü ne'itaain sünülia tia mmakat Acéldama, ishama'ana malu'ut süka tü nanüikikat. Ayachishija'a Pedro sünain aashajawaa soo'opünaa nukuaippa Judas: —Sulu'u tü karalouktakat kanüliakat Salmoin, müsü nünüiki David yaa: “Mapaashiijeerü ne'e tü nipiapa'akat, nnojoleerü jaralin kepiain sulu'u”. Müsü wane nünüiki yaa: “Naateechi chi wayuu aapaakai tü ni'yataainkat”. Anakat süpüla waa'inrüin joolu'u, shia wachajaainjachin nüchiki chi nii'irakainjachikai. Ana'aya wayuu wa'aka eekai wamaatüjülinya süpüla ka'ikat süpüshua nülatitkat wamaa chi Senyotkai Jesús, eekai wamaatüjülin so'u tü ka'i nuwoutisaajünakat o'u nütüma Juan, so'umüinre'eya tü ka'i niyalere'ennakat o'u sirumalu'umüin. Cho'ujaasü süpüla nikerolüinjachin wane no'uluku nayakana wanainmüin süpüla nüküjiraainjachin wanaa wamaa nüchiki Jesús sünain nüso'iraain aa'in nüchikua. Ne'itaakalaka piamashii wayuu, wane nia José chi Barsabás münakai, otta Justo münüshi nia'aya. Je nuwalaatashikai nia Matías. Je naashajaakalaka nümaa chi Maleiwakai, müsü nanüiki yaa: —Maleiwakalee, atüjaashi pia saa'u saa'in wayuu süpüshua. Anakaja pii'iyatüle wamüin sünain jaralin paapaain na'akajee na piamashiikana wayuu süpüla nii'irakainjachin nia Judas sünain tü a'yatawaa aapünakat paala wamüin wayakana aluwataaushikana. Otta Judas, nüpütüin shia sütümajee naainjala süpüla o'unaa chamüin eemüinjachire nia süsalain tü kasa mojusü naa'inrakat. Naleeyajaa namüsia sulu'u wane iita piamasü ipachein nanüliamaajatü na piamashiikana. Shiakalaka ojuittüin palajana tü nüliamaajatkat Matías. Je yalaje'ere'eya, ekerotinnaleeshia Matías na'akamüin na polookana waneemüin aluwataaushi. Aluwataaushikana, capítulo 2. Süka'iyo'u tü mi'iraakat kanüliasü Pentecostés, eejana jutkatüin sulu'u waneesia miichi napüshua na anoujashiikana. Shiasa süntalaa sümakalaka sirumalu'ujee wane kasa ko'lotüinsü ma'i, müsü aka saa'in su'lotüin jouktai eekai katsüin ma'i. Emetutsü ma'i sulu'upünaa tü miichikat eejanale naya jutkatüin. Ne'rakalaka wane kasairua müsü aka saa'in suwarala siki sulu'u shiyeekuaippayaain shia wayuu. A'walakaja'aya müsü tüüirua sünain su'nnuwaaya sümüin naa'u nayakana wane'ewai nakua. Nüntakalaka chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'inrua wane'ewai nakua sünain katsüinshaatain ma'i nia naa'uirua napüshua'ale'eya. Aashajaashiijese naya süka pütchiirua naatajatü nnojotkat nanüiki, tü eekaleje süpüla naashajaain nütüma chi Naa'inkai Maleiwa. Je so'u tia ka'ikalüirua, eejatü wayuuirua judío cha'aya Jerusalén sulu'ujeejatü tü mmakat süpüshua. So'ukualu'u atümachii tü akuaippaa noo'ulakakat napüshua na judíokana nümüin chi Maleiwakai. Nayasa'a na wayuukana, noutkajaakalaka sütüma naapüin tü ko'lotüinkat. Mataashii jalapa'akai naa'in sütüma tü alatakat süka naapüin sünain naashajaain na anoujashiikana süka süpüshua tü pütchi naashajaakat aka wane'ewai nakua. Ainkuusü ma'i naa'inrua otta ponusü ma'i naa'in shia shii'iree natüjaweein ma'i saa'u tü alatakat. Majirawaain müshii joo naya: —¿Nnojoishiiche wayuuin Galileaje'ewalii napüshua na yootakana? ¿Jamakalaka waapakalaka sünain naashajaain süka tü pütchi waashajaakat aka wane'ewai wakua? Anü'üya wayuu sulu'ujeejatü tü mmakat Partia, sulu'ujeejatü tü mmakat Media, sulu'ujeejatü tü mmakat Elam, sulu'ujeejatü tü mmakat Mesopotamia, sulu'ujeejatü tü mmakat Judea, sulu'ujeejatü tü mmakat Capadocia, sulu'ujeejatü tü mmakat Ponto, sulu'ujee tü mmakat Asia. Otta anü'üya wayuu sulu'ujee tü mmakat Frigia, sulu'ujee tü mmakat Panfilia, sulu'ujeejatü tü mmakat Egipto. Anü'üya wayuu sü'ütpünaajeejatü tü pueulokot Cirene cha'aya sulu'u tü mmakat Libia. Anü'üya wayuu eekai süntüsüin sulu'ujee tü pueulokot Roma, eekai kashishin otta keishin, wayuu judío otta eekai nekerotshin paala sünainmüin tü akuaippaa oo'ulakünakat nümüin Maleiwakai natüma na judíokana. Otta anü'üya wayuu eekai süntüsüin sulu'ujee tü mmakat Creta otta sulu'ujeejatüin tü mmakat Arabia. Wapüshua'ale'eya wayakana yaakana waapüin sünain naashajaain süka wanüiki wane'ewai wakua süchiki tü kasa anashantasü naa'inrakat Maleiwakai nütüjakat apüleerua niakai nümüiwa. Ainkuusü ma'i naa'inrua napüshua sütüma sünain müin aka jalapa'akai naa'inrua, asakiijirawaain müshii joo naya: —¿Jamalu'utkai süpüshua tüü? Nayasa waneeirua no'uluku, namakalaka sulu'u neme'erain: —Eperuaasü nee'irua. Niasa Pedro namaa na na'ataka na aluwataaushikana 11-kana, nasha'walaakalaka pasanainmüin nanain na jutkatshiikana. Je aashajaashi nia wane pütchi namüin sünain emetuluin nünüiki: —Wayuuinnua judío, jipiajanakana ya'aya Jerusalén otta jiakana antüshiikana, jiirakaa kache'ejaa jia tapansajüin paala jümüin wane kasa. Wayuukana naainnua, nnojoliishii eperuaashin maa aka tü ji'itaakat naa'u. Anaakalaka waya shiinalu'ujee na'i ka'ikat. Nnojotsü jaralin eperüin yaa woumainru'u maa'upünaa ka'i yaa. Tü alatakat yaa, tü anuu ji'rüin joolu'u, shia ekeraajaka tü nüküjakat achiki Joel paala nümaiwa chi nünüikimaajachikai Maleiwa wanaa sümaa nümüin sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa. Sülüülapeena tü ka'i taja'ttirüinjatkat o'u tü mmakat, müshi Maleiwakai: Tajüteechi chi Taa'inkai sünainmüin wayuu süpüshua süpüla nikerolüinjachin sulu'umüin saa'inrua. Na jüchooinkana, tooloyuu otta jieyuu, naküjeerü nütüma süchiki tü pütchi tanainjeejatkat. Na jima'aliikana, ne'rataaleerü saa'in tü kasa tee'iyateetkat namüin. Otta na laülaayuukana, na'lapüjaweerü amaa tü kasa taküjeetkat namüin. Mataajaasü o'u ka'ikat tia'aya. Na tachepchiakana, tooloyuu otta jieyuu, tajüteechi chi Taa'inkai nanainmüin süpüla nikerolüinjachin sulu'umüin naa'inrua. Aküjeenakalaka naya süchiki tü pütchi tanainjeejatkat süpülapünaa süntüin tü ka'i süsalainjatkat o'u wayuu saainjala tatüma. Tee'iyateerü wane kasa cha'aya iipünaa oo'ulaka yaa saa'u mmakat tatüjakat apüleerua tayakai tamüiwa süpüla sütüjaainjatüin aa'u wayuu sünain sülü'ülüin tü ka'ikat. Epiyuushijaweechi chi ka'ikai otta süshapaitteerü nu'upa'a chi kashikai. Otta saa'u mmakat, amüleerü isha, eeweerü kasa eekai süchuwajaain otta watteerü saalin sümüsain. Alu'usa chi eekai nüchuntüin akaaliijünaa tamüin, to'tte'ereechi. Wa'lemüinyuwaa, jiakana nuu'uliwo'ukana Israel, jaapaja tü pütchi tamüinjatkat jümüin joolu'u. Maa aka jütüjaain naa'u Jesús chi Nazaretje'ewaikai, nia wane wayuu naa'inrakai anainjee Maleiwakai watta saalin kasa ji'rakat, tü kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa otta tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain. Sünainjee tia, nii'iyatüin Maleiwakai sünain niain nünainjeejachin. Wayuukai chii, aapünüsü nikii jümüin sulu'u tü akuaippaa ni'itaatüjütkalia Maleiwa nüpüleerua. Müinjateerü tü aa'innakat nüka, nümatüjülia paala nüchiki sulu'u tü nikeraajatütkat Maleiwa sünain nukuaippainjatü Jesús. Kojuya ju'uluku süta'ülüin nia otta su'utirüin naa'in wayuu kaainjarannuu sünain sükacherirüin nia sünain wane kuruusa. Je Maleiwakai, nüso'ire'erü aa'inchi nia. Mayaainje müliain Jesús süpüla ouktaa, süchikijee tia, Maleiwakai niyu'lüin nia sa'akajee. Nnojoishi ayatüin ouktüin nia süka pülashin chi Maleiwakai suuliale'eya tü ouktaakat. Müsü'üsü nünüiki David noo'opünaa Jesús: Tatüjaa aa'uchi Maleiwakai sünain eein nia tamaa waneepia, sünain eein nia ta'ato'u sünain asouktaa taa'u waneepia. Nnojoleerü kasain ashapapatüin taa'in. Müsüjese'e talatashantain taa'in, nnojoleechi taya mmolüin seema tü ouktaakat. Süka nnojolüin puu'ulaweechin taya sa'aka tü ouktüsükalüirua. Je nnojoleerüin puu'ulaain ittüin te'iruku tayakai, chi püchepchiakai, chi maainjalasaikai. Pii'iyatüin tamüin tü paa'inrakat taka süpüla eeinjachin taya waneepia pümaa otta sünain eein pia tamaa talatsü ma'i taa'in pütüma. Wa'lemüinyuwaa, jiakana judíokana wanaa tamaa, tamüsü paala jümüin wane kasa nnojotkat ju'tchejaa amaa. Chi watuushikai David, ouktüshi otta ojoitünüshi nia, je tü niipüsekat anuuyalia maa'ulu yaa wa'aka. Nnojoishi aashajaashin David nüchikijiraa ne'e wanaa sümaa nümüin tüü. Nütüjaatülia aa'u süka nüküjain achiki Maleiwakai nümüin, süka wane nünüiki pansaasü sünain ni'itaainjachin wane su'uluku tü nuu'uliwo'ukat süpüla aluwatawaa maa aka nuluwataain paala niakai. Sünain nünüikimaajachin Maleiwakai, aashajaashi süchiki tü nii'iyatakat Maleiwa nümüin sünain nüso'ire'ennüinjachin aa'in nütüma Maleiwakai chi nüneekajalakai süpüla aluwatawaa, chi kanüliakai Cristoin. Sünain naashajaain nüchiki Cristo, müshi nia. Nnojoleechi puu'ulaain nia sa'aka tü ouktüsükalüirua otta nnojoleerü puu'ulaain ittüin tü ni'irukukat. Shia jütüjaweeka aa'u tatüma sünain niain oso'ire'ennüin aa'in nütüma Maleiwakai chi Jesús, taashajaakai achiki jümüin. Wayakana wapüshua, waküjain jümüin tüü sünain shiimüin süka we'rüin nia katüin no'u süchikijee ouktaa. Je joolu'u, niyalere'erüin nia Maleiwakai iipünaamüin süpüla aluwatawaa chaa nikialu'ujee. Aapünüshi chi Naa'inkai Maleiwa nümüin Jesús nütüma. Je yalajee Jesús, nüjütüin nia süpüla ekeroloo sulu'umüin waa'in wane'ewai wakua, maa aka nüküjain Maleiwakai nüchiki paala süka wane pütchi pansaasü sünain nüjütünüinjachin. Shia tü kasa ji'rakat joolu'u otta jaapüin. Atüjaana aa'u sünain nnojolin niain David ayalere'ennüin nütüma Maleiwakai sirumalu'umüin. Eesüsa wane nünüiki David noo'opünaa chi naashajaakai achiki: Chi Maleiwakai, müshi nümüin chi Tasenyotsekai: Kojutshaatashi pia tatüma, püikkalaa puluwataaiwa tekialu'ujee. So'u wane ka'i, tayamuleerü tü pü'ünüükalüirua süpüla malainjatüin shiairua püpüla. Joolu'u jüpüshua jiakana nuu'uliwo'ukana Israel, pansaa sümata jikiiru'u tüü: Jesúskai chi su'utitkai aa'in kojuya ju'uluku sünain sükacherirüin nia sünain wane kuruusa, ni'itaain nia Maleiwakai süpüla Wasenyotsee. Otta nii'iyatüin wamüin sünain niain chi nüneekajalakai. Shiasa naapapa süpüshua tü nümakat Pedro, na wayuu eejanakana jutkatüin anoujasü ma'i naa'in sütüma, nasakitkalaka nia otta na waneeinnua aluwataaushiikana, müshii namüin: —Wa'lemüinyuuiwa, ¿kasa anaka süpüla waa'inrajatüin joolu'u? Nüsouktakalaka Pedro ne'ipajee: —Jiyaawajaa jümata suulia jaainjala otta juwoutisaajira jümata wane'ewai jukua sünain süchuntünüin nünülia Jesucristo jaa'u shiyaawase jünoujainapain nünain. Je chi Maleiwakai, moteerü naa'in jaainjala otta nüjüteechikalaka chi Naa'inkai süpüla ekeroloo sulu'umüin jaa'in. Tüü nüküjain paala nüchiki chi Naa'inkai süka wane nünüiki pansaasü. Jüpülajatü jiakana otta na juu'uliwo'ukana otta napüshua na wayuu sulu'ukana mmakat cha'aya wattapünaa, na eekai nüneeküinjaneenain chi Maleiwakai. Je Pedro, wainma nünüiki namüin shii'iree naapaweein nümüin tü nümakat namüin, müshi joo nia namüin: —Jiyu'laa suulia tü akuaippaa noo'ulakakat na wayuu kaainjaraliikana, suulia süsalajüin jia wanaa namaa. Je na eekai naapüin tü nüküjalakat Pedro, owoutisaajünüshii. Je no'u ka'ikai chia, ekerotsü soo'omüin na anoujashiikana maa aka 3000 wayuu. Je mapa süpüshua'ale'eya, ayatshii naya waneepia sünain noo'ulaküin tü akuaippaa ne'itaakat anain naya na aluwataaushiikana. Ayatshii naya sünain tü aleewajirawaakat. Ayatshii naya sünain tü aashajawaakat nümaa chi Maleiwakai. Otta ayatshii naya sünain tü okolochijawaakat süpüla jutkataa sünain ekawaa, sünain kolotüin naya sünain ekawaa nekiraawalin tü pan sotinka akajee naa'in chi Senyotkai. Mayasa'a napüshua na wayuu e'rakana tü naa'inrakat na aluwataaushikana, oponojooshii sümaa tü kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa otta tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain. Otta napüshua'ale'eya na anoujashiikana, kolotiraawaishii ma'i naya sünain naapiraawalin naka tü kasa eekat nama'ana. Kasale che'ojaain namüin na wanee no'uluku, na eekana ama'ana, noikküin noumain otta nakorolo süpüla naapüinjatüin tü süliakat naka wane'ewai nakua na che'ojaakana amüin. Meinshi outkajaawalishii naya sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Otta nepialu'uwai, wanaa sümaa nakotchijaawalin sünain ekawaa, nekiraawalin tü pankat sotajachikai akajee chi Senyotkai naa'in. Otta talatüshii naya je jo'uuwaisü naa'in namüinjiraa. A'waajüshii naya Maleiwakai waneepia otta kojutshii naya sütüma tü wayuukolüirua süpüshua. Je Maleiwakai, nikerotirawalin nanainmüin tü wayuu nu'tte'erawaikat ka'iwai. Aluwataaushikana, capítulo 3. Je so'u wane ka'i, Pedro je Juan, o'unüshii naya aliuukat sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa wanaa sümaa süntüin tü oora shikerotapü'ükat o'utpünaa tü judíokalüirua sünain aashajawaa nümaa Maleiwa. Je eeshi wane wayuu masa'asai matüjüiya jemeliiwa'aya, alü'üjünawaishi nia so'u ka'ikat süpüshua sünain nüpütünawalin so'ulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa, tü so'u kanüliakat Anasüchon, süpüla nujulijawalinjachin neerü saa'u tü wayuu ekerotsükalüirua sulu'umüin tü a'waajüleekat. Je wanaa sümaa ni'rüin Pedro je Juan sünain nikerolüin, nujulijakalaka neerü naa'u. Niasa'a Pedro je Juan, neirakaakalaka nümüin. Je nümakalaka Pedro nümüin: —Piirakaa wamüin. Je chi masa'asaikai, atana'atshi nüche'e sümüin tü nümakat Pedro nümüin sünain shiain na'atapajüin nüsülajüinjanain neerü nümüin. Niasa'a Pedro, müshi nümüin: —Nnojotsüsa'a neerü tama'ana. Alu'ujasa shia eeka tama'ana nüpülain Jesucristo chi Nazaretje'ewaikai. Je saa'u nünülia, tamüshi pia: “Püsha'walaa je puwara'iraa”. Je naapaakalaka nia Pedro süka najapü sünain nüsha'wale'erüin nia. Je yaawalaja'aya kalainka'a tü nuu'uikat otta tü naaluwainkat. Je chi wayuukai, nütamaakalaka sünain sha'wataatüin nia. Nuwara'iraakalaka je nikerotakalaka namaa sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa sünain waraittüin je wonnotüin nia otta nu'waajüin Maleiwakai. Je shi'rakalaka nia tü wayuukolüirua süpüshua sünain waraittüin je sünain nu'waajüin Maleiwakai. Je wanaa sümaa shiyaawatüin nia sünain niain chi wayuu ojulijapü'ükai neerü so'ulu'u tü so'ukot kanüliakat Anasüchon, süponojookalaka aa'inrua sütüma tü kasa alatakat nümüin. Chi wayuu masa'asaikai anapa nia, nnojoishi yaleein nuulia Pedro nümaa Juan. Je tü wayuukolüirua süpüshua, sünain süponojooin sümaa tü alatakat nümüin, a'wanajaasü nanainmüin eejanale naya suupünaa tü lüma sa'ato'ujeekat tü a'waajüleekat Maleiwa, tü lüma e'itaanakat anain nünülia Salomón. Je Pedro, ni'rapa sükolochijaain naya tü wayuukolüirua, nümakalaka sümüinrua: —Wayuuinnua, jiakana nuu'uliwo'ukana Israel, ¿jamüshiikai jia jüponojookalaka aa'in sütüma tüü? ¿Jamüshii ji'rajaakalaka waya sünain müin aka wayakai anain atüma chi wayuukai? Maa aka anakai nia watüma sükajee ne'e wapülain wamüiwa otta sükajee keisalain waya sümüin wakuaippa nu'upala Maleiwakai, nnojoishii wayain ana atüma. Chi Maleiwakai, Nümaleiwasekai Abraham, Isaac, Jacob otta na waneeinnua watuushinuukana, ni'itaain chi kanüliakai Jesús sünain nüchepchiain süpüla kojutüinjachin sütüma wayuu suuliale'e kasakat süpüshua, chi anii saapüinkai ekii ju'uluku nümüin Pilato. Wanaa sümaa nüjüteeinyaajee achiki nia, jüjütaa amaachi süka nnojolin niain jaajüin chi nüneekajalakai Maleiwa. Jiakana jüjütaa amaachi chi maainjalasaikai, chi aa'inrakai waneepia tü nüchekakat Maleiwa. Alu'usa shia jüchuntaka nüjütünajachin achiki chi o'unaikai saa'in wayuu. Je maa'aya aka jiakana, ju'utira aa'inchi Jesús, chi katakai atüma so'u wayuu. Je Maleiwakai, nüso'ireerü aa'inchi nia süchikijee ouktaa. Je watüjaa aa'ulu tüü sünain shiimüin süka we'rüin nia nüchukua süchikijee ouktaa. Je joolu'u, saa'u nünülia Jesús, süka pülashin nia je sünainjee wanoula nünain, kalainsü nuu'ui chi wayuukai, chi anii ji'rüin otta ji'raajüin, maa aka ji'rüin joolu'u, analeeichipa'aya nia süka nünoujain nünain. Wa'lemüyuwaa, tatüjaa aa'ulu sünain ju'utirüin naa'in Jesús jiakana namaa na jülaülashiikana, süka nnojolin jiyaawatüin saa'u sünain niain nüneekajalain Maleiwa. Je Maleiwakai, nikeraajüin sükajee tüü, tü nüküjatüjütkat achiki nuwaralu'upünaa paala napüshua na nünüikimaajanakana sünain müliainjachin otta nu'utünüinjachin aa'in chi nüneekajalakai. Jiyaawajaa jümata suulia jaainjala otta juuyantaa jümata nünainmüin Maleiwakai suulia tü kasa mojusü jaa'inrakat süpüla nülanaainjatüin jaainjala juulia. Je sükajee tüü, meena aka jüsanatkai jaa'in nütüma. Otta nüjüteechin jümüin Jesús chi ni'itaatüjüikai süpüla niainjachin nüneekajalain jüpüla jiakana. Shiasa chainjachinja'a paala Jesucristo sirumalu'u süpüraleeja'a tü ka'i nülo'irüinjatkat o'u Maleiwakai sukuaippa süpüshua tü nükumalakat paala süpüla anainjatüin shia süchikua, maa aka nümüin süka wane pütchi pansaasü nuwaralu'upünaa na wayuu eejanakana paala, na nükatajanainkana süpüla nünüikeejanaa. Nia Jesús, naashajaaka achiki Moisés wanaa sümaa nümüin namüin na watuushinuukana: Chi Maleiwakai, Jümaleiwasekai, ni'itaajeechi ja'akajee jiakana wane wayuu nünüikeejanainjachikai, maa aka ni'itaain taya joolu'u. Joonoo sümaa süpüshua tü nümüinjatkat jümüin. Süka jamüin, chira eekai nnojolin jaa'a nümüin nümüin chi nünüikimaajachikai, ayujaaneechi sa'akajee tü nüpüshikat Maleiwa süpüla o'utünaa aa'in. Majaa aka naashajaain Moisés, aashajaashii napüshua na nünüikimaajanakana Maleiwakai nünainje'ere'eya Samuel seis sükua sünain aküjaa süchiki tü kasa alatakat maa'ulu yaa. Tü kasa nüküjakat achiki paala Maleiwakai nawaralu'upünaa na nünüikimaajanakana otta tü pütchi ni'itaakat napüla na jutuushinuukanainnua, nikeraajüin joolu'u shia jümüin nünainjee Jesús. Müsü'üsa nünüiki Maleiwakai nümüin Abraham: Aneerü sukuaippa wayuukat süpüshua nünainjeweena wane nachon na puu'uliwo'ukana. Sünain ni'itaain Maleiwakai Jesús chi nüchepchiakai, nüjütüin nia jünainmüin palajanale'eya shii'iree juuyantaainjanain suulia jaainjala nünainmüin süpüla anainjatüin jukuaippa nütüma Jesús sünainjee tia. Aluwataaushikana, capítulo 4. Je yaaiwa'aya Pedro nümaa Juan sünain aashajawaa sümaa tü wayuukolüirua, antapaatüsü no'uluku na sacerdote judíokana nümaa chi sülaülashikai suwaariasü tü a'waajüleekat Maleiwa. Otta no'uluku napüshi na judío kanüliakana saduceo. Jashichipüishii ma'i naya noo'omüin Pedro nümaa Juan süka nekirajüin tü wayuukolüirua otta sünainjee naküjain nüchiki Jesús sünain süso'iraain naa'in süchikijee ouktaa. Süka nnojolüin nanoujain sünain tü oso'irawaakat aa'in, nayouktüin sünoujainjatüin tü wayuukolüirua sünain sütüma tü naküjakat nüchiki Jesús. Nata'ülakalaka naya. Je süka motsoin ka'ikat, nekerotitkalaka naya sulu'u tü püreesaapüleekat süpüla na'atapajüinjatüin waneemüin ka'ikat. Je no'uluku na eejanakana sünain aapajaa tü naküjalakat kajuya anoujakat, eekalaka joolu'u tü anoujasükalüirua maa aka 5000 sünain shiain ayaawajüin ne'e tü tooloyuukat. Je waneemüin ka'ikat, outkajaashi Jerusalén na laülaayuu judío sulu'ukana tü kanüliakat Sanedrín. Makana aka na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdotekana, na laülaayuushiikana naa'u na judíokana, otta na karalouktamaajanakana. Je yala, eejachi Anás chi sülaülashikai napüleerua na sacerdotekana, eejachi Caifás, Juan, Alejandro otta napüshua'aya na kasakana nünain na laülaayuushiikana napüleerua na sacerdotekana. Nachuntakalaka süpüla nüntinnajachin Pedro nümaa Juan nama'anamüin. Yaapa naya pasanain nanain, nasakirakalaka naya sünain namüin namüin: —¿Jarat kapülainkajatka? Otta ¿jarat ke'inaajalaka jiairua sünain aa'inraa tü kasa jaa'inrakat? Niasa Pedro, süka niain katsüinshaatain ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'u, nüsouktakalaka ne'ipajee: —Wayuuinnuaa, jia ekiipü'üjanaakana sütüma tü wayuukolüirua. Shia jüsakitka achiirua waya tü kasa anasü aa'innakat nümüin wane wayuu ayuuishi. Jütüjawee aa'ulu sünain jamakuaippalüin sünain weiyajüin nia. Ajaa, waküjainsa'a paala jümüin. Shia süpüla jütüjaainjatüin saa'u jiakana otta sütüjaainjatüin saa'u tü wayuukolüirua süpüshua sulu'ukat tü mmakat Israel. Wayuukai chii, yaakai ji'rüin joolu'u sünain anaa, anashi süka nüpülain Jesucristo chi Nazaretje'ewaikai. Nia ke'inaajalaka waya sünain aa'inraa kasa makat aka tüü. Jesucristokai chii, nia'a ne'e chi ju'utitkalüinkai aa'in süka jükachererüin nia sünain wane kuruusa. Chi anii nüso'ire'erüin aa'in Maleiwakai süchikijee ouktaa. Müsü nünüiki chi Maleiwakai sulu'u tü karalouktakat nüchikimaajatkat: Tü ipa ayouktünakat paala natüma na akumajüliikana miichi, e'itaanüsü shia sünain shiain ja'ijaasüin ma'i süpüla akumajiaa tü miichikat. Je maa aka shiyouktünüin tü ipa ja'ijaasükat, müshia Jesús, ayouktünüshi jütüma. Nia'a ne'e niakai nümüiwa eeka süpüla o'tte'eraa wayuu suulia saainjala. Süka nnojolüin eein wane wayuu nütüma Maleiwakai yaa saa'u mmakat, yalajeeru'u nuulia eekai süpüla o'tte'eraa waya. Nayasa'a na laülaayuukana ne'rapa Pedro otta Juan sünain asha'walawaa sümaa nnojolüin mmotkai naa'inrua otta ne'rüin naya sünain wayuuin mekirajaainsalii sünain karaloukta otta sünain wayuuin wayuwaata naya, ainkuusü ma'i naa'inrua. Nayaawatakalaka naa'u sünain nashatüin tü ekirajünapü'ükat anain naya nütüma Jesús. Otta müshia chi wayuu anaichipakai natüma, eejachi yala namaa. Nnojotkalaka eein jamüinjatüyaain nanüiki ne'ipajee. Nayasa'a na laülaayuukana, nachuntakalaka süpüla niyu'nnajanain paala Pedro nümaa Juan na'akajee. Je nachikiru'u, aashajiraashii naya. Müshi naya: —¿Jamüinjatü watüma nakuaippa na wayuukana? Süpüshua tü wayuukolüirua yaakat sulu'u Jerusalén, sütüjaa aa'ulu sünain naa'inrüin tü kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa, tü nii'iyatakat aka nüpülain. Nnojolajaasü süpüla waattajaainjanain saa'u. Anakaja müleka weimolojule ne'e naya süpüla nnojolüinjanain naya ayatüinya sünain aküjaa nüchiki chi wayuwaatayaakai kanüliakai Jesús sümüin tü wayuukolüirua suulia wattaawajüin su'walakalaain tü nüchikikat. Neenajünakalaka nachikua süpüla sümünüinjatüin namüin sünain nnojolüinjanain naya ayatüin sünain ekirajaa otta aashajawaa nüchiki Jesús sümüin tü wayuukolüirua. Nüsouktakalaka Pedro nümaa Juan namüin: —Jüchajeerü jaa'in jiakanainnua sünain müleka anashiire nümüin Maleiwakai jiainjanain woonoo amaa anüiki suulia nünüiki niakai. Wayakana, nnojoliija süpüla woo'ulaainjanain suulia aashajawaa süchiki tü kasa we'rakat otta tü waapakat süka wache'e. Neimolojookalaka naya nüchikua sünain najütünüinjachin achiki. Nnojoishi eein süpüla jamüinjanain naya natüma. Süka jamüin, tü wayuukolüirua süpüshua, su'waajüin chi Maleiwakai sünainjee tü kasa alatakat nümüin chi ayuuishikai. Chi wayuu nii'iyatakai anain nüpülain Maleiwakai sünain niiyajüin, alatüsü suulia 40 juya nuuyase. Ajütünüin achiki chi nayaja'a, o'unüshii eemüin na waneeirua napüshikana. Naküjakalaka süchiki süpüshua tü kasa münakat namüin natüma na laülaashiikana na'akajee na sacerdotekana otta na laülaashiikana naa'u na judíokana. Mayaasüje keraain tü naküjalakat namüin, naashajaakalaka napüshua nümüin Maleiwakai. Müshii naya: —Maleiwakalee, Maleiwa Pülashikai, piakai kakumalakai tü sirumakat sümaa süpüshua tü kasa eekat chaa iipünaa, tü mmakat sümaa tü kasa eekat süpa'a, otta tü palaakat sümaa tü kasa eekat shiroku. Müshi pia nükajee chi Paa'inkai nuwaralu'upünaa David, chi püchepchiakai. ¿Jamüsü saashichijaakalaka tü wayuu nnojotkalüirua judíoin, tü gentile münakalüirua? Jameerü tü kasa jülüjakat naa'in naa'inreein. Nnojoleerü ayatüin maa aka tü jülüjakat naa'inrua. Amüleerü ne'e naa'in sünain. Na laülaashiikana sulu'u tü mmakalüirua, otta na wayuu aluwataashiikana soo'opünaa wayuu, outkajaashii nikiirajee chi Maleiwakai otta nikiirajee chi nüneekajalakai kanüliakai Cristo. Shia ma'i tü alatakat yaa sulu'u tü pueulokat Jerusalén. Aniitaalainkain Herodes chi aluwataashikai sulu'u tü mmakat otta Poncio Pilato chi laülaashikai cheje'ewaikai sulu'u Roma. Outkajaain sulu'u tü pueulokat namaa na judíokana otta na gentilekana nikiirajee Jesús, chi püchepchiakai, sulu'u wayuuin maainjalasai otta niain chi püneekajalakai. Je sükajee tüü, shiataapa'a ne'e naa'inrüin tü kasa pi'itaatüjütkat paala sükajee püpülain süpüla müinjatüinya shia alatüin. Je joolu'u, Maleiwakalee, piirakaa sümüin tü neimolojiakat wamüin. Paapa wamüin wayakana püchepchiakana wane meimolinyüü sünain aküjaa tü pünüikikat. Je sükajee püpülain piakai, anainjatü watüma eekai ayuulin otta waa'inrüinjatü saa'u nünülia Jesús, chi püchepchia maainjalasaikai, kasa pii'iyatakat aka püpülain piakai otta tü kasa pütüjakat apüleerua pümüiwa. Mayaasü kettaain naashajala nümaa Maleiwakai, sütüttaakalaka tü miichikat eejanale naya jutkatüin. Je katsüinkalaka ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'u napüshua'ale'eya. Naküjakalaka nünüiki Maleiwakai sünain nnojolüin su'ttüin mmoluu nanain. Paa'inwashii na anoujashiikana napüshua'ale'e. Nnojoishi eekai sümüin naa'in nüle'eru'u: “Takorolo tüü tamüiwa”. Naapajiraain süpüshua tü kasa eekat nama'ana. Na aluwataaushikana, katsüinsü naa'in sünain aküjaa nüchiki chi Senyotkai Jesús sünain shiimüin ne'rüin nia sünain nüso'iraain naa'in süchikijee ouktüin paala. Je anasü ma'i nakuaippa nütüma Maleiwakai napüshua'ale'eya na anoujashiikana. Nnojotsü tü jaralüin che'ojaain amüin kasa na'aka nayakana. Süka jamüin, eere wane che'ojawaa, chi eekai kama'anain miichi oo'ulaka chi eekai kama'anain mma, noiküin shia. Je ni'ikajaain tü süliakat najapulu'u na aluwataaushikana. Je na aluwataaushikana, naapüin shia namüin na eekana che'ojaain amüin kasa. Je eeshi wane no'uluku na wayuukana oikushiikana mma, kanüliashi José. Eesü wane suwala'ata nünülia natüma na aluwataaushikana, Bernabé. Tü Bernabé makat, amüliajüikai wayuu malu'ulu. Je nia wane wayuu nuu'uliwo'u Leví, cheje'ewai sulu'u tü mmakat Chipre. Nüiküin wane mma nüma'anajatü. Je ni'ikajaain tü süliakat najapulu'u na aluwataaushikana. Aluwataaushikana, capítulo 5. Eeshi wane wayu'uyaase kanüliashi Ananías oo'ulaka nu'wayuuse kanüliasü Safira. Nüikkakalaka wane mma nüma'anajatü. Ni'ikajaakalaka süpüshi ne'e tü süliakat najapulu'umüin na aluwataaushikana. Nükatalakalaka nojuuna tü süpüshikat nümüin. Je tü nu'wayuusekat, sütüjaa aa'ulu. Je nümakalaka Pedro nümüin: —Kaatei, ¿jamüshi poonookalaka nümaa Satanás chi sülaülakai yolujaa süpüla nikerotüinjachin sulu'u paa'in? Aküjashi pia pa'alain nümüin chi Naa'inkai Maleiwa sünain pümüin wamüin: “Shia süliaka'a ne'e tüü süpüshua”. Tü mma püikkakat pükorolo. Je tü süliakat, pia laülaaka saa'u. Je joolu'u, mojusü tü paa'inrakat sünain pümüin wamüin: “Shia süliaka ne'e tü süpüshua”, sünain pükatalüin süpüshi pümüin. Nnojoishi wayain ne'e püküjain amüin pa'alain. Aküjashi pia pa'alain nümüin Maleiwakaiya. Je wanaa sümaa naapüin nünüiki Pedro, nujuttakalaka Ananías sünain ouktale'einya nia. Je antüsü wane mmolu'u sünain tü wayuukolüirua aapakat süchiki tü alatakat nütüma Ananías. Je wane wayuuinua jima'alii, nako'olüin nia süka kuluulu sümaa nalü'üjain nia süpüla nojoitüin. Maa aka apünüin oora süchikijee, süntakalaka tü nu'wayuusekat sünain nnojolüin sütüjaain saa'u tü alatakat. Je nüsakitkalaka shia Pedro: —¿Shia süliaka ne'e tüü, tü mma jüikkakat? Süsouktakalaka: —Aa, shia ne'e. Je nümakalaka Pedro sümüin: —¿Jamüshii joonoojiraakalaka sünain jaa'inrüin wane kasa mojusü eekai müin aka tia sünain jümajiraain: “Joo'uya wakatalaiwa süpüshi sülia tü mmakat nojuuna. Nnojotsü kasajatüin nümüin chi Naa'inkai Maleiwa tü waa'inreetkat”, sünain jümüin aa'injale'eru'u? Iseejüin na jima'alii ojoittakana chi pu'wayuusekai, nalü'üjainjatü joo pia'ayaasa nojoittüin. Sujuttakalaka yaawalaja'a sünain ouktüin shia nümülatu'u Pedro. Wanaa sümaa nekerotüin na jima'aliikana, eeshi shia napüla sünain ouktüin. Je nalü'üjakalaka shia, nojoittakalaka shia na'ato'u chi su'wayuusekai. Je mmotsü ma'i tü anoujasükalüirua süpüshua'ale'eya oo'ulaka süpüshua'ale'eya tü wayuuirua aapakat süchiki tü alatakat. Je na'akajee na aluwataaushikana, aa'innüsü nütüma Maleiwakai sa'aka tü wayuukolüirua watta saalin kasa nütüjakat apüleerua nümüiwa otta tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain. Napüshua na anoujashiikana, outkaja'awaishii naya suupünaa tü luma e'itaanakat anain nünülia Salomón, tü luma sa'ato'ujeekat tü a'waajüleekat Maleiwa. Je tü wayuukolüirua, mmoluwaasü saa'u nanainpünawaa na anoujashiikana, je kojutpaja'a ma'i naya sütüma. Ako'omüinraashii ma'i na anoujashiikana nünain chi Senyotkai Jesús, ekerotsü chira eekai tooloin, maa aka türa eekai jierüin. Je tü wayuukolüirua, sükajee shi'rüin tü naa'inrakat na aluwataaushikana, shiyu'lüin anooipa'amüin tü ayuuisükalüirua. Ju'lejuletsü shiairua natüma saa'u wane ajulejiyee. Nayu'lüin shiairua shii'iree aneein nütüma Pedro, otta sütüma niyaluju müleka shiale ne'e alatüin soo'opünaa tü ayuuisükalüirua nülatapa. Je antüsü Jerusalénmüin tü wayuukolüiruaya sulu'ujeejatkat tü pueulo sü'ütpünaajatkat. Antitshii naya wayuu ayuuisü otta wayuu eekai müliain sütüma yolujaa. Süpüshua tüüirua anajüsü atüma. Niasa'a chi laülaashikai napüleerua na sacerdote judíokana namaa napüshua na nümaajanakana, na sümaajanakana tü kanüliakat saduceo, a'ürülajaasü naa'inrua sünainjee saapaaya sümüin wayuu tü nekirajakat anain na aluwataaushikana. Nata'ülakalaka naya sünain ne'itaain sulu'u tü püreesaapülekat. Nayasa wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwakai, neerutkalaka sa'wai tü so'ukot tü püreesaapülekat. Nujuittitkalaka naya sünain nümüin namüin: —Ju'unapa cha'aya sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa. Jüküjaiwa sümüin tü wayuukolüirua süchiki süpüshua tü akuaippa jeket süpülajatkat wayuu, tü nünainjeejatkat Jesús. Maja'a aka sümünüin namüin, ekerotshii naya ja'yuumüin. Wattajaa maalü sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa sünain ekirajaa tü wayuukolüirua. Yaashii napüshua na laülaayuushiikana sulu'ukana tü kanüliakat Sanedrín okotchojoonüin nütüma chi sülaülashikai napüleerua na sacerdotekana otta na nümaajanakana. Naluwataakalaka sulu'umüin tü püreesaapüleekat süpüla nasaajüinjanain na aluwataaushikana. Shiasa nantapa na waariakana sulu'umüin tü püreesaapüleekat, nnojoliishii naya napüla sulu'u. Nale'ejakalaka achikua sünain aküjaa. Müshii naya: —Tü püreesaapüleekat, ayatsia süttüin wapüla sünain anashantain ma'i süsürülia maa aka paala. Ayatshi'iya na waariakana wapüla sha'washawalin so'ulu'u. Shiasa wekerotpa, nnojotsü wayuu sulu'u wapüla. Shiasa naapapa tüü, chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana, chi sülaülashikai suwaariase tü a'waajüleekat Maleiwa otta na laülaashiikana na'akajee na sacerdotekana: —¿Kasaseetkasa wayuu mapeena tüü? —maa'in müshii naya. Je nüntakalaka wanaa sümaa tia wane wayuu chi anii aküjaichin nachiki namüin. Müshi nia: —Na wayuu jüpüreesajakana aliikainka chayülii sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa, ekirajaattaain tü wayuukolüirua sulu'ujatkat tü pueulokot. Shiasa nu'unakalaka chi sülaülashikai waaria sümaa tü waariakalüirua sünain asaajaa naya. Sünain nasaajüin naya, nnojoliishii jamajüin natüma süka mmolüin naya seema a'ina'annaa süka ipa sütüma tü wayuukolüirua. Je nantitpa naya, antinnüshii namülatu'umüin na laülaayuu sulu'ukana tü kanüliakat Sanedrín. Nümakalaka chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana namüin: —Aashi wapülajayaain juulia ayatüinjana jia aashajaain süchiki tü anülieekat. Joolu'u, shiyaleeitpa'a ne'e joutka sainküin Jerusalén tü jikirajakat anain. Je sünainmüin tüü, jo'oteein waa'u tü nu'utüneein aa'in chi wayuukai aashajaakai achiki. Nüsouktakalaka Pedro otta na waneeirua aluwataaushikana, müshii naya: —Analeesüja'a sünain niainjachin woonoo amaa anüiki Maleiwakai suuliale'eya sünüiki wayuu. Chi Maleiwakai Namaleiwasekai na watuushinuukana, nüso'ire'erü aa'inchi Jesús süchikijee ouktaa, chi anii ju'utirüinkai aa'in süka jükachererüin nia sünain wane kuruusa. Je nia nütüma Maleiwakai, niyalere'ennüin süpüla chainjachin joyotüin nia nikialu'ujee süpüla kojutüinjachin sütüma wayuu. Je ni'itaain nia sulu'u shikiipü'üjanain otta o'tte'erülin wayuu süpüla eeinjatüin süpüla shiyaawajaainjatüin tü nuu'uliwo'ukalüirua Israel suulia saainjala nütüma süpüla motüinjatüin naa'in Maleiwa saainjala. Wayakana watüjaa aa'ut süpüshua tüü sünain shiimüin süka we'rajüin sükua, müsüjese'e waküjain süchiki wayakana maja'aka chi Naa'inkai Maleiwa sünain nii'iyatüin shia wakajee, chi naapakai Maleiwa sümüin wayuu eekai jüüjüüin nümüin. Nayasa'a na laülaayuukana sütüma naapüin tüü, aashichijiraashii naya noo'omüin na aluwataaushikana. No'uteekalaka naa'inrua. Je yala na'aka na laülaayuukana, eejachi wane wayuu kanüliashi Gamaliel, no'uluku napüshi na judío kanüliakana fariseo. Otta nia, wane wayuu ekirajüi sünain tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwakai sulu'u kojutüin ma'i nia sümüin tü wayuukolüirua. Niasa'a niakai, nümataalakalaka sünain nüchuntüin süpüla nayu'nnajanain paala na aluwataaushikana süpüla naashajaainjachin. Müshi nia: —Wayuuinnua nuu'uliwo'ukana Israel, jalia ne'e jiajee, anasü müleka jütüjaale ma'i saa'u tü kasa jaa'inreekat naka na wayuukana. Süka jamüin, paala süpülapünaa ka'ikalüirua tüü, nu'ttotoolüin Teudas sünain aküjaa süchiki laülawaa saa'u wayuu. Je nünainmüin ekerotsü maa aka 400 shikii wayuu, o'utüna aa'inchi nia. Je tü nümaajatkalüirua, a'walakajaasü sümotoloo sümakalaka tü kasa naa'inrakat. Je mapa süchikije'eya, mataaja'a Judas, chi Galileaje'ewaikai, su'unnaa süka'iya süshaja'annüin sünülia tü wayuukolüirua süpüshua. Kojuyataaja'a wayuu nümaajat chiija'a. Ouktataaja'a chiija'a, mataaja'aka, a'walakajaataasüja'aya tü nümaajatkalüirua sümotoloo sümakalaka süpüshua tü kasa naa'inrakat paala. Tamüinjatkalaka wane kasa jümüin: Kette'e na wayuukana, nnojo jipettüin naya. Müleka sünainjeejatüle ne'e wayuu tü jülüjakat naa'in naa'inreein otta tü na'yataakat anain, aja'lajaajeerü ne'e. Akaajasa müleka nünainjeejatüle shia Maleiwa, nnojoluja'a süpüla jiyunküinjatüin jujuchajüin shia. Jalia ne'e jia, jütka'alaa nümaa Maleiwakai. Naapaakalaka süchiki tü namakat namüin. Neenajitkalaka na aluwataaushikana nachikua süchikijee na'yaajirüin naya. Namüshii naya sünain nnojoliinjanain ayatüin sünain aashajawaa nüchiki Jesús, je najütakalaka nachiku. Na aluwataaushikana, ojuittüshii nüma'anajee na laülaayuukana sünain talatüin ma'i naa'in. Mayaainje müliain ma'i naa'in sünainjee tü aküjaakat nüchiki Jesús, natüjaa aa'uchi Maleiwakai sünain talatüin namaa sünainjee tü naa'inrakat. Je meishi sulu'upünaa tü a'waajüleekat Maleiwa otta sulu'upünaa nepia na anoujashiikana, ayatshi waneepia sünain ekirajaa otta aküjaa nüchiki Jesús, chi nüneekajalakai Maleiwa. Aluwataaushikana, capítulo 6. Je so'u tia ka'ikalüirua, maa aka sükojuyalaain ma'i tü anoujasükalüirua ako'omüinraasü tü wayuu müliasükalüirua aapünawaikat amüin tü kasa che'ojaakat sümüin. Je tü aashajaasükalüirua pütchi griego, oyoojooshii naya soo'omüin tü waneeirua aashajaasükalüirua pütchi hebreo, saaliijee nnojolüin süsülajanawalin amüin tü nee'iyayuusekat eekai ouktüin su'wayuuse, maa aka süsülajanawalin amüin tü waneeirua aashajaasükalüirua hebreo. Je na polookana piammüin aluwataaushikana, nokotchajooin tü anoujasükalüirua süpüshua sünain namüin sümüin: Suulia woo'ulaalaain suulia aküjaa nünüiki Maleiwakai, nnojotsü süpüla ayateein wajapulu'uin tü ottonojookat sümüin wayuu müliasü. Shia anaka wawalayuwaa, müleka jüneeküle ja'akajee wane akaratshishii tooloyuu eekai ji'rüin sünain pansaain nakuaippa je sünain katsüin ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'uirua, je eekai nayaawatüin saa'u sukuaippa wane kasa süpüla walate'erüinjatüin najapulu'umüin tü a'yatawaakat, tü ottonojookat kasa sümüin wayuu müliasü. Je sükajee tia, wayakana ayateena sünain wa'yataain waneepia sünain aashajawaa nümaa Maleiwakai je sünain aküjaa nünüiki waneepia sümüin wayuu. Je tü anoujasükalüirua süpüshua, saapaain tü namakat sümüin. Je süneekakalaka joo Esteban, wane wayuu kanoulashaatashi sünain katsüin ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'u. Oo'ulaka na na'atakanainnua, nia Felipe, Prócoro, Nicanor, Timón, Parmenas, oo'ulaka Nicolás. Je Nicolás, cheje'ewai nia sulu'ujee tü pueulokat Antioquía. Ekerotshi paala sünainmüin tü akuaippaa nakuaippakat na judíokana nümüin chi Maleiwakai. Je nantinnakalaka joo na wayuukana nanainmüin na aluwataaushikana. Je na aluwataaushikana, aashajaashii joo naa'uirua nümaa Maleiwakai sünain ne'itaain najapü naa'u. Shiyaawase ne'itaain najapulu'u tü na'yataainjatkat anain. Eesü kojuya wayuu aapaakat nünüiki Maleiwakai. Ako'omüinraashii ma'i na anoujashiikana nünain Jesucristo cha'aya Jerusalén. Eesü kojuya no'uluku na sacerdote judíokana eekai naapaain tü anoujaakat. Je Esteban, anashi ma'i Maleiwakai nümüin otta naapüin pülaa nümüin. Naainjakalaka Esteban watta saalin kasa sa'aka tü wayuukalüirua, kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa otta tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain. Nayasa wane wayuuinnua sulujuna wane ekirajülee tü judíokalüirua, tü kanüliakat Ekirajülee na piyuuna ajütüüshiikana achiki, namaa wane wayuuinnua sulu'ujeejana tü pueulokalüirua Cirene otta Alejandría, otta waneeinnua sulu'ujeejana tü mmakalüirua Cilicia otta Asia, aa'ayajiraashi nümaa Esteban. Akatsa'a isain nachiki eejiraainjanain naya nümaa Esteban, süka nütüjain ma'i noulia sükajee nükaaliijain nia chi Naa'inkai Maleiwa. Shiasa naainjala, nayalajaka wane wayuuirua süpüla süküjainjatüin sa'alain sünain mojuyaain nünüiki Esteban sütüma nüliajatü Moisés otta Maleiwakai. Je nakajee na yalooushikana, Nashüküjakalaka noo'omüin Esteban tü wayuukolüirua, na laülaayuushiikana naa'u na judíokana otta na karalouktamaajanakana. Nayasa naainnua, nashutitkalaka naa'u Esteban sünain nasirüle'einya nia otta nantirüin nia nanainmüin na laülaayuu sulu'ukana tü kanüliakat Sanedrín. Nantitkalaka wane wayuuirua mojuyaakat o'upala naashin nünüiki Esteban, müshii naya: —Wayuukai chii, meemeraainsai sünain mojuu anüiki süliajatü tü miichi akataluushikat nütüma Maleiwa süpüla a'waajiaa nia otta süliajatü tü nuluwataakat anain Maleiwa, tü nüshajakat paala Moisés sümüin wayuu. Waapüin nünüiki sünain yootüin nia süchiki sünain nujuichajaainjatüin Jesús chi Nazaretje'ewaikai tü a'waajüleekat otta sünain nu'wanajaainjatüin tü akuaippaa ni'itaakat paala Moisés wapüleerua. Nayasa na laülaayuukana otta napüshua na eejanakana joyojoyolüin sünain nananajataain Esteban, ne'rakalaka sünain ja'yain nu'upünaakujatüjee eein Maleiwakai nümaa, süka mataalüin aka nu'upünaa wane aapiee nüma'aneejachi Maleiwakai. Aluwataaushikana, capítulo 7. Niasa'a chi sülaülashikai napüleerua na sacerdotekana, nümakalaka nümüin Esteban: —¿Shiimüinjasaai tü münakat tamüin püchiki? Nüsouktakalaka Esteban: —Wa'lemüinyuu otta jiakana taatakanainnua, jaapa tü tamüinjatkat jümüin. Paala nümaiwa chi Maleiwa anashantashikai ma'i, ee'iyataashi nümüin chi watuushikai Abraham. Ee'iyataashi nia nümüin chaiwa'aya nia kepiain sulu'u tü mmakat Mesopotamia, nnojoliiwa'aya nu'unüin sulu'umüin tü pueulokat Harán süpüla kepiaa sulu'u. Müshi nia nümüin: Pu'una sulu'ujee tü puumainkat otta nama'anajee na kasakana pünain. Pu'una sulu'umüin tü mma tee'iyateetkat pümüin. Niasa Abraham, nujuittakalaka sulu'ujee tü mmakat Caldea, o'unüin nia kepiain sulu'umüin tü pueulokat Harán. Je yala mapa, ouktakalaka chi nüshikai. Niasa Maleiwakai nümüin Abraham, nüntitkalaka nia sulu'ujee tia mmakat sulu'umüin tü mma anüükat alu'uin waya maa'ulu yaa. Akaisa nnojolüin naapüin amüin nia mma jo'uuchanyaakaije'e süpüla nuumainyüü. Shiasa pansaain nünüiki nümüin sünain naapüttateerüin shia nümüin süpüla shiainjatüin nüpünalain napüla na nüikeyuukana, mayaainje machooin nia so'u ka'ikat tia. Otta nümüshi nia Maleiwakai sünain kepiainjatüin tü nuu'uliwo'ukat sulu'u mma naata koumain, sa'aka wayuu naata noulia. Otta sünain shipiyuunaseinjanain naya sümaa müliainjatüin ma'i naa'in atüma so'u 400 juya. Nümaleeshia nia Maleiwakai sünain süsalainjatüin nütüma tü wayuukolüirua kepiyuunaseetka nayairua. Otta sünain nujuitte'enain süchikijee süpüla naa'inrüinjatüin kasa nümüin Maleiwakai sulu'u tü mmakat, tü kasa kojutkat aka nia natüma. Je sünain ni'itaain Maleiwakai wane pütchi nüpüla Abraham otta na nüikeyuukana sünain naa'inrüinjatüin kasa anasü namüin, ni'itaain wane akuaippaa napüleerua. Shiyaawase naapaain tü pütchikat, shia tü shi'yotoonüinjatüin süpüshi nata na tooloyuukana. Müshijese ni'yotooin Abraham nüta Isaac chi nüchonkai nikeraajapa tü mekiisatkat ka'i süchikijee jemelin nia. Maja'a aka nütüma Isaac nümüin Jacob chi nüchonkai, otta Jacob namüin na 12kana nüchooin, na wekiishiikana sujuittakana anainjee tü 12kat shi'ipapa'a nuu'uliwo'u Israel. Shiasa naainjala na nüchooinkana Jacob, na watuushinuukana, sütümajee na'ürülaain noo'omüin José chi nawalakai, noikkakalaka nia süpüla amaanaa chamüin sulu'umüin tü mmakat Egipto. Je Maleiwakai, eejachi nia nümaa José. Niyu'lüin nia suulia nümüliala otta naapa amüinchi nia atüjaa. Otta nia, anajüshi José nütüma no'ulu'u chi faraónkai aluwataashikai sulu'u tü mmakat Egipto. Chi anii, e'itaain José na'ata'ujee süpüla aluwatawaa wanaa nümaa sulu'u tü mmakat Egipto otta ni'itaain najapulu'u tü kasa eekat nipialu'u. Ee müsüja'a mapa sulu'upünaa süpüshua tü mmakat Egipto otta sulu'upünaa süpüshua tü mmakat Canaán, jamü sümaa müliaa. Je na watuushinuukana, nnojotsü kasain eein nama'ana nekajatkat. Shiasa naapapa süchiki Jacob sünain eein eküülü sulu'u Egipto, nüjütakalaka chamüin na nüchooinkana süpüla ayalajaa eküülü sulu'ujee Egipto. Shiayülaja'a ne'e palajatkat nakua tüü chamüin. Sümaa tü chiiruajatkat nakua, aküjiraashi José nüchiki namüin na nuwalayuukana sünain niain nia chi nawalakai. Je sükajee tia, nütüjaa aa'uchi chi faraónkai sünain jaralin kapüshin José. Je mapa süchikijee, José, nüsaajitkalaka Jacob chi nüshikai namaa na nüpüshikana süpüla nantüinjanain Egiptomüin. Eeshii naya napüshua'aya 75 wayuu. Je sükajee tia, o'unüshi Jacob kepiain Egiptomüin. Ouktüshi yala'aya. Mataaja'a na nüchooinkana, na watuushinuukana, ouktüshii yala'aya. Je mapa, e'ikünüshii naya sulu'umüin tü mmakat Siquem. Ojoittünüshi naya yala sulu'u tü amuuyuu niyalajakat paala Abraham süka neerü noulia na nüchooinkana Hamor cha'aya Siquem. Je sülü'ütpa süpüla shikeraajüin tü nümakat Maleiwakai paala nümüin Abraham süka wane nünüiki pansaasü, oko'omüinraasü ma'i tü nuu'uliwo'ukat Israel cha'aya sulu'u Egipto. Je so'u tia ka'ikalüirua, o'ttüshi süpüla aluwatawaa sulu'u Egipto wane laülaa jekechi. Je chii, nnojoishi antüin naa'u José, nnojoikalaka ni'nnaajünüin José nütüma. Shiasa naainjala laülaashikai chii, nüpümüinjakalaka naa'in na watuushinuukana sünain müliaatajüin naa'inrua nütüma. Nüsitshii naya sünain noo'ulaainjatüin anooipa'a tü nachooinkat eekai jo'uuin sünain tooloyuuin süpüla ouktajatüin shiairua suulia wainmaawajüin naya. Je su'unnaa ma'i tia, jemeishi Moisés. Otta nia, anashi ma'i no'ulu'u Maleiwakai. Eeshi Moisés nama'ana na kachooinkana nia so'u apünüin kashi. Noo'ulaapa nia anooipa'a na kachooinkana sütümajee tü naa'inrakat chi faraónkai, chi laülaashikai sulu'u Egipto, süntakalaka nünain tü nüchonkat. Je tüü, shipijakalaka nia maa aka naa'in wane eekai süchoin ma'i. Je Moisés, ekirajünüshi sünain sütüjain tü wayuu sulujutkat tü mmakat Egipto. Wayuukalaka nia yalayatshi ma'i sümaa nünüiki otta sünain tü ni'yataainkat. Shiasa süntapa nuuyase Moisés sünainmüin tü 40-kat juya, süntakalaka o'una'aire nümüin nama'anamüin na nüpüshikana na nuu'uliwo'ukana Israel wanaa nümaa. Je nu'unakalaka. Je wanaa sümaa yaain nia na'aka, ni'rüin müliaatajüin wane no'uluku nayakana nütüma wane Egiptoje'ewai. Nuwataakalaka naalin süpüla pasalaainjachin nia nütüma. Nu'utakalaka naa'in chi wayuukai nüsalajee. Tü jülüjakat naa'in Moisés, nayaawatüinjatia aa'u na nüpüshikana naajüin sünain niain nayu'laainjachin akajee nütüma Maleiwakai Egiptojee. Nnojotkalajasa nayaawatüin aa'u shia. Shiasa waneemüin ka'ikat, eejanakalaka piamashii no'uluku nayakana na nuu'uliwo'ukana Israel atka'alaain nüpüla. Nüchiajaakalaka naya sünain nümüin namüin: —Wa'lemüinyuwaa, ¿jamüshii aka jia müliaatajiraakalaka jaa'in jütüma? Aashin jiajiraainya ne'e. Niasa'a chi müliaatajüshikai atüma naa'in chi wane, nüjünaakalaka nüchiki Moisés sünain nümüin nümüin: —¿Jaraisa'a joo ke'inaajalaka pia süpüla aluwatawaa waa'u otta süpüla ekeraajaa wakuaippa? Pu'uteetaale aa'in joo taya, maa aka pu'utüin naa'in so'ukalinka chi wayuu Egiptoje'ewaikai. Niasa Moisés, wanaa sümaa nütüjaain saa'u tü nüchikikat sünain su'walakajaain sainküin wayuu, nu'luwataakalaka yalajee. O'unüshi nia wattamüin sulu'umüin tü mmakat Madián. Je yala, kepiashi nia sa'aka wayuu naata nuulia sulu'u naata koumainshi. Eejachire nia kachooin piamashii wayuu tooloyuu. Sülatapa 40 juya süchikijee tü alatakat paala, ee'iyataashi wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwakai nümüin Moisés cha'aya isashiipa'a eekai tü uuchi kanüliakat Sinaí. Ee'iyataashi nia nümüin sa'aka nüchuwala wane wunu'u chuwatshi ma'i. Niasa Moisés, aponojoosü naa'in sütüma tü kasa ni'rakat. Shiasa wanaa sümaa nürütkaainjachin süpüla nünalüinjatüin shia süma'anamüin, naapakalaka nünüiki chi Maleiwakai sa'akajee tü ni'rakat, müsü nümüin: —Taya chi Namaleiwasekai na putuushinuukana, taya Nümaleiwasekai Abraham, Isaac otta Jacob. Niasa Moisés, kutkuttaatshi ne'e sütüma mmolu'u. Nnojoireeja'a niirakaweeyaain nümüin chi Maleiwakai. Je nümakalaka chi Maleiwakai nümüin: —Paakaja püsapaatse su'uyaawa kojutüin taya pütüma, süka jamüin tü mma eere pia sha'watüin pülasü süka aniin taya sulu'u. Te'rüin waneepia tü namülialakat na tapüshikana chakana sulu'u tü mmakat Egipto. Taapüin waneepia na'letüinya. Ashakatshijese'e taya süpüla tayu'lüinjanain naya chejee. Je joolu'u, jalaichi tamüin taluwataaiwa pia Egiptomüin. Ayatshi Esteban sünain aashajawaa sümüin tü laülaayuukalüirua: —Moiséskai chii, chi anii najütaainkai amaa paala, sünain namüin nümüin: —¿Jaraisa'a joo ke'inaajalaka pia süpüla aluwatawaa waa'u otta süpüla ekeraajaa wakuaippa? Nia neenajaka Maleiwakai nükajee wane aapiee sa'akapünaa nüchuwala wane wunu'u chuwatshi ma'i. Neenajüin süpüla nuluwatawaa Egiptomüin sünain laülawaa naa'u otta sünain ayu'laa naya Egiptojee sa'akajee namüliala. Chiiyaalai nia ayu'tka'a naya süchikijee naa'inrüin watta saalin kasa, tü kasa nütüjaaka apüleerua Maleiwa nümüiwa otta tü kasa nii'iyatakat akajee nüpülain. Naa'inrüin tüü cha'aya sulu'u tü mmakat Egipto, cha'aya eekai tü palaa kanüliakat Palaa Ishosü otta so'u 40 juya eepünaajanale naya waraittüin sainküinpünaa tü isashiikat. Moiséskai chii, nia chi makai namüin na watuushinuukana: Maleiwakai chi Jümaleiwasekai, ni'itaajeechi ja'akajee jiakana wane wayuu nünüikimaajachinjachi jümüin maa aka ni'itaain taya joolu'u. Joonoo sümaa süpüshua tü nümüinjatkat jümüin. Moiséskai chii, nia eejachika namaa na watuushinuukana sünain jutkataa cha'aya isashiipa'a eekai tü uuchi kanüliakat Sinaí. Nia aashajaanaka amaa palajana so'u ka'ikat tia nütüma chi aapiee nüma'anajeejachikai Maleiwa, nüntiraakat o'u nümaa saa'u tü uuchikat. Je yalajee nüshakatapa, nüküjainjatüin shia sümüin tü wayuukolüirua. Nia aapünaka amüin tü nünüikikat Maleiwa nütüma süpüla nülatirüinjatüin shia wamüin süpüla katüinjatüin wo'u sütüma. Akatsa'a nnojolüin jüüjüüin na watuushinuukana nümüin, nayouktajaa amaachii ma'i nia. Ale'ejaweesü ma'i naa'in nachikua Egiptomüin, süka kama'ain Moisés saa'u tü uuchikat. Müshii naya nümüin Aarón: “Paainja wamüin wane su'uyaakua kasa süpüla wamaleiwasee tü o'unirajatkat waya. Süka jamüin, chi Moisés ayu'tkai waya Egiptojee, nnojotsü watüjaa aa'u kasain alatüin nümüin”. Je naainjakalaka su'uyaakua paa'a süpüla namaleiwaseyawaa. No'utakalaka saa'in mürüt süpüla naapüin sümüin na'waajia shia. Emi'ijaashii naya saa'u tü kasa naainjakat. Je sütümajee tüü, ayakalaashi Maleiwakai noulia. Niyüülajüin naya sünain na'waajüin tü jolotsükalüirua süpüla ne'rüinjatüin tü müliaa saapeetkat namüin. Müshi'isa Maleiwakai sulu'u tü karalouktakat alu'ukat tü nashajakat na nünüikimaajanakana: “Jiakana nuu'uliwo'ukana Israel, wanaa sümaa chajanainkain jia waraittüin 40 juya sainküinpünaa tü isashiikat, ¿ju'utain mürüt tamüin otta ju'waajüin taya? Mataasükai shiakai jülü'üjaaku'u jümüin tü miichi ju'waajiakat chi jümaleiwaseyaa kanüliakai Moloc, otta nu'uyaakua chi jolotshi jümaleiwaseyaashikai, chi jolotsü kanüliakai Refán, na'anaa jaainjüin süpüla ju'waajaa. Sünainjee tia, tajuittireena jia sulu'ujee juumain je tajünaweena jia chejeeru'u sünain tü pueulokat Babilonia”, nümakalaka Maleiwakai namüin. Chaiwa'aya na watuushikana sainküinpünaa tü isashiikat, Moisés, naainjirüin naya wane miichi na'waajiainjatü Maleiwakai. Naainjain shia sulu'u tü sukuaippa ni'itaakat Maleiwakai nümüin Moisés shiainjatüin saainjiain. Je yala sulu'u nanaajaain tü ipa ashajünakat anain paala tü pütchi e'itaanakat nütüma Maleiwakai napüla. Nalü'üjaaku'u namüsü tü miichikat eepünaale naya cha'aya sainküin tü isashiikat. Ouktapa naya yala isashiipa, apütünüsü tü miichikat napüla na nachooinkana. Je nalü'üjüin shia namaa nekerotpa nümaa Josué sulu'umüin tü mma nasünaakat suulia tü wane wayuukolüirua, na'anaa niipiijaain Maleiwakai napüleerua. Je tü miichikat, ayatsia nama'ana sünainmüinre'eya nüka'iya David. Chi laülaashikai David anashishi nümüin Maleiwakai. Je nia nüchuntayaainje nümüin Maleiwakai niainjachin niakai aainjüin wane miichi nümüin eekai jimatüinjatüin süpüla a'waajia Maleiwakai, chi nümaleiwasekai chi watuushikai Jacob. Niakaijasa akumajirirüin shia Salomón, chi nüchonka'iya ne'e David. Tü miichikat, shia wane miichi miyo'u aainjuushi süka ipa. Shiajasa nnojoliinja'a kepiain chi Maleiwa Miyo'ushikai ma'i sulu'u miichi saainjanain wayuu, maa aka nümaka Maleiwakai nuwaralu'upünaa chi nünüikimaajachikai: Tü sirumakat, shia teinaseka süpüla aluwatawaa, otta tü mmakat, shia süpülajanaka'aya too'ui. ¿Kasa wayuu miichi tü jaainjeekat tapüla?, müshi Maleiwakai. ¿Jaraleerü miichi tia teemeraainjatkat alu'u sünain tayain kaainjanain tü kasakat süpüshua? Ayatshi Esteban sünain aashajawaa sümüin tü laülaayuukalüirua. Otta jiakana, wayuu iche aa'inchii jia. Müshiijese'e saa'in wayuu manoulasat süka nnojolüin jaa'a jümüin sümüin nünüiki Maleiwa otta nnojolüin joonooin sümaa. Jiyouktüin tü naa'inreekat chi Naa'inkai Maleiwa. Müshi'iya aka ne'e jia naa'in na jutuushinuukanainnua paala sümaiwa. Nnojoishi eeichin wane na'akajee na nünüikimaajanakana Maleiwa eekai nnojolüin müliain natüma na jutuushikana. No'uta aa'in na eekai naküjain süpülainshi nüntüin chi nüchepchiakai Maleiwa, chi aa'inrakai nümüin waneepia tü nüchekakat, chi anii jaapüinkain ekii sünain ju'utirüin naa'in. Mayaainje saapuushin jümüin nakajee na aapieekana tü nuluwataakat anain chi Maleiwakai, nnojotsü kasajatüyaain jümüin. Shiasa naapapa tü nümakat Esteban namüin, üttüsü ma'i naa'in otta jashichishii ma'i naya nümüin. Je Esteban, sütüma niain katsüin chi Naa'inkai Maleiwa naa'u otta sünain chain chüntüin no'u iipünaamüin, ni'rakalaka chi Maleiwakai sünain anashaatain ma'i nia. Otta Jesús sha'watüin nikialu'ujee Maleiwakai. Nümakalaka namüin na wayuukana: —Jiirakaa, te'rüin jutatüin tü sirumakat otta chi Shipayakai Wayuu sha'watüin nikialu'ujee Maleiwa sünain laülawaa na'ata'ujee. Nayasa nayakana, mache'eyaakalaka naya suulia tü nümakat namüin sünain na'waatüin. Nawanaajaakalaka noo'omüin Esteban sünain nasaapünaajaain nümaa. Nayu'tkalaka nia anooipa'amüin suulia tü pueulokat eere nia na'ina'alüin süka ipa. Je na wayuu aküjashiikana ma'i nüchiki, naakajaain nashe'in süpüla na'ina'alüin nia. Yaakalaka shia napütüin nüpüla wane jima'ai kanülia Saulo. Je Esteban, sünain yaain nü'ina'anüin süka ipa, aashajaashi nümüin Jesús. Müshi nia: —Senyotkalee Jesús, paapa'ata taa'in. Nujuttakalaka süka nüsapain mmolu'u sünain nu'waatüin emetut: —Senyotkalee, nnojo kachipünaain paa'in namüin na wayuukana tü naa'inrakat taka. Je süchikijee nümüin tüü, ouktakalaka nia. Aluwataaushikana, capítulo 8. Je eejaitaalaja'a Saulo sünain anashi müleka nu'utinnüle aa'in sünain maa nümüin Esteban. Je so'uya ne'e ka'ikat tia, saa'innakalaka wane müliaatajaa aa'in namüin na anoujashiikana chajanakana Jerusalén natüma na judío manoujainsaliikana. Na'walakajaakalaka joo napüshua'ale'eya shi'ipa tü mmakat Judea otta Samaria. Nayala'a ne'e apütaaka na aluwataaushikana cha'aya Jerusalén. Je wane wayuuinnua keisalashii sümüin nakuaippa nu'upala Maleiwakai, nojoitüin joo Esteban sünain wattain saalii ne'ira nüchiirua. Yaakai'jasa Saulo sümaa naja'laje'erüin ma'i na anoujashiikana, ekerojootaashi nia sulu'u nepia wane'ewai nakua sünain najaraijüin naya sulu'ujee süpüla nüpüreesajirüinjanain naya, maa aka tooloyuu otta jieyuu. Nayasa na a'walakajaakana paala, aküjashii naya tü pütchi nüchikimaajatkat Jesús eepünaale naya. O'unaka'aya Felipe chaa nukua sulu'umüin tü pueulokat miyo'usükat sulu'u Samaria. Je yala nüküja achikichi chi Cristokai sümüin tü wayuukolüirua. Je na wayuukana, naapajapa tü nümakat Felipe namüin otta ne'rapa tü kasa naa'inrakat Felipe nütüma Maleiwakai, tü kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa. Tü nii'iyatakat aka nüpülain, kache'eshii ma'i naya napüshua süpüla tü naashajaakat achiki namaa. Eesü kojuya wayuu kale'eru'usü yolujaa, ayu'laasü shia nale'eru'ujee, ayu'laasü sünain kookotüin. Otta eesü kojuya wayuu anakat sütüma türa eekai ouktüin süsa'a sümaa türa eekai masa'ain. Eekalaka ma'i saa'in wane miyo'u talataa sulu'u tia pueulokat. Je yala eeshi wane wayuu kanüliashi Simón, je nia wane wayuu outshi. Chajachijese'e nia sulu'u tia pueulokat sünain na'alainpalain tü wayuukolüirua chajatkat sulu'u Samaria. Je sümüin tü wayuukolüirua, a'waataashi ma'i nia nulu'ujiraa sünain nülanaain suulia tü waneeirua wayuukolüirua naashin. Napüshua'ale'eya na wayuukana maa aka wayuu eekai müliain, nanainmüinre'eya na wayuu eekai anapülin. Kache'eshii ma'i süpüla tü münakat namüin. Otta majataatshii naya namüin: —Nia'a chii, chi nüpülainmaajachikai Maleiwa münakai. Oonooshii naya sümaa tü nümakat namüin süka kakaliainain naya sünain na'alainpalaku'u nümüin naya süka tü kasa naa'inrakat süka tü outsü eekat nüma'ana. Shiasa wanaa sümaa nanoujain nümüin Felipe tü pütchi anasükat nüküjakat namüin süchiki tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa otta nüchiki chi wayuukai kanüliakai Jesucristo, nawoutisaajakalaka maa aka wayuu tooloyuu otta wayuu jieyuu. Otta anoujashi chi Simónkaiya sümaa nuwoutisaajirale'einya. Je süchikijee, nümaakuu nümüshi joo nia Felipe eepünaale nia. Ainkuuwaisüjese'e ma'i naa'in eepünaale ni'rüin Felipe sünain naa'inrüin tü kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa, tü nii'iyatakat aka nüpülain. Nayasa na aluwataaushikana chajanakana Jerusalén, naapa achiki na wayuu chajanakana Samaria sünain nanoujain sünain tü nünüikikat chi Maleiwakai. Najütüin Pedro nümaa Juan chamüin nanainmüin. Nantapa chamüin, aashajaashii naya nümaa chi Maleiwakai naa'u na anoujashiikana süpüla nüntajachin chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'in wane'ewai nakua. Süka mantüinyüli'inya nia sulu'umüin naa'inrua, shia eeka ne'e woutiisüin naya saa'u nünülia chi Senyotkai Jesús. Je Pedro nümaa Juan, ne'itaakalaka najapü naa'uirua shiyaawase nachuntüin süpüla nikerotüinjachin chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'inrua na wayuukana, nikerotkalaja'aka sulu'umüin naa'inrua. Ni'rapa Simón sünain nikerotüin chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'inrua na anoujashiikana, sükajee ne'itaain najapü na aluwataaushikana naa'uirua, nüküjakalaka süchiki neerü namüin sünain nümüin: —Che'era tamüin türa pülaa jüma'anakat tama'anaiwa wanaa jümaa süpüla nikerolüinjachin chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'inrua na wayuu eekat e'itaain tajapü naa'uirua maa aka jütüma. Nümakalaka Pedro nümüin: —Amüloujiraa pümata nümaa Yolujaakai sümaa tü pünneetsekat saa'u suwataain pi'irukulu'umüin pialajeein tü kasa nüsülajakat Maleiwakai wamüin. Tü wainkakat aka waa'inrüin kasa eekai müin aka tüü. Nnojoishi pia eeinjachin apashia sünain tü a'yatawaakat süka wayuuin pia. Nnojoishi pansaain aa'in nu'upala chi Maleiwakai. Puu'ulaa suulia türa paainjalakat. Otta püchunta nümüin chi Maleiwakai, kama'ache mototoojeerüle naa'in pümüin saashajaala paa'in. Te'rüin tü pukuaippakat sünain ayatüin sünain mojuin ma'i shia. Nülerajüin ma'i chi Maleiwakai akuaippaa eekai müin aka türa. Piakai, müshi isakai püchiki sünain puu'ulaain suulia paainjala. Niasa Simón, nümakalaka: —Aashajaa jiakana nümaa chi Maleiwakai taa'u suulia sülanüin tamüin tü kasa mojusü jümakat tamüin. Je mapa Pedro nümaa Juan süchikijee naküjain süchiki tü kasa ne'rakat namaaiwa'aya Jesús otta naküjain nünüiki chi Maleiwakai, ale'ejüshii naya Jerusalénmüin nachikua. Je nakua'ata, naküja achiki tü pütchi anasükat nüchiki Jesús chi O'tte'erüikai sulu'upünaa wainma pueulochein sulu'u tü mmakat Samaria. Shiasa mapa süchikijee tüü, nümakalaka wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwakai nümüin Felipe: —Pümayawaata, pu'una uuchimüin pukua sulu'upünaa süpüna Jerusalén, cha'watka sünainmüin tü pueulokat Gaza, tü wopu alatakat eere maa'inyatuulüin mmakat. Amayawaaja'a nümüin Felipe, o'unüshi nia. Shiasa sulu'upünaa tü wopukat, nülatirakalaka nia wane wayuu chaje'ewai sulu'ujee tü mmakat Etiopía. Wayuu kajapulu'ushi wane miyo'u a'yatawaa süpüshua süwashirüin Candace, tü aluwataasükat sulu'u Etiopía. Otta nia wayuu akapajuushi. O'unüshi paala Jerusalénmüin sünain a'waajaa Maleiwakai su'uyaawa kojutüin nia nütüma. Ale'ejüshikalaka nia chaa nukua nuumainpa'amüin süchikijee a'waajaakat. Joyotojo'olüin sulu'u wane carreta ne'ejenasü sünain aashaje'eraa tü ashajuushikat nütüma Isaías chi nünüikimaajachikai Maleiwa. Niasa chi Naa'inkai Maleiwa, nümakalaka nümüin Felipe: —Pülü'ülaa süchiirua tia carreta kasa ato'iwa pia. Nuwataakalaka süchiirua sünain nürütkaain sünainmüin. Shiasa wanaa sümaa yaain nüntüin nünainmüin chi wayuukai, naapajakalaka sünain shiain naashaje'erüin tü ashajuushikat nütüma Isaías. Nüsakirakalaka nia: —¿Eesia piyaawatüin aa'u türa paashaje'etkat? Je chi wayuukai, nüsouktakalaka ni'ipajee: —¿Jamakuaippalainjatü süpüla tayaawatüin saa'u nnojolire eein wane wayuu aküjainchikai tamüin sünain jamalu'ulüin? Je nüchuntakalaka nümüin Felipe süpüla no'otooinjachin otta nüikkalainjachin na'ato'u. Tü shi'ipakat tü ashajuushikat naashajeerükat shia tüü makat mayaa: —O'uninnüshi nia süpüla o'utünaa aa'in, maa aka nu'uninnakai wane anneerü sulu'umüin tü aüjaaleekat süpüla o'utünaa aa'in. Maa aka naa'in wane anneerü, ma'yalajüin najapulu'u chi aüjakai noi, müshia niakai. Nnojoishi asouktüin naa'ujiraa namüin na o'utakana naa'in. Müliashi nia atüma süka mojutüin amüinyüü otta awalaajüshia ne'e atüma maainjaloule. Nnojoire'eja jaraleechin müin shiayaain nuu'uliwo'u türairua müin nümüin, süka nu'utünatüjülin aa'in maalü yaa saa'ujee mmakat. Niasa joo chi wayuukai, nümakalaka nümüin Felipe: —Püküja tamüin, jama. ¿Jarai nüshajaka achiki chi nünüikimaajachikai Maleiwa? ¿Nüchikijiraa niakai? ¿Nüchikitaapa wane naata? Nüsouktakalaka Felipe nümüin: —Niasa saashajaaka achiki Jesús. Je nu'ttakalaka sulu'uje'eya ne'e tü shi'ipakat tü ashajuushi sulu'ukat tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa sünain aküjaa nümüin tü pütchi anasükat nüchiki Jesús, chi O'tte'erüikai. Shiasa mapa, nawatakalaka sü'ütpünaa wane mma eejatüle eein wane wüin. Nümakalaka chi wayuukai nümüin Felipe: —Anü'üsa wane wüin. ¿Eesü wane kasa nnojotkat woutiisain aa'ujee taya? Je nüsouktakalaka Felipe nümüin: —Eeshi pia süpüla woutiisain müleka pünoujale süka paa'in shiimüin. Nümakalaka nümüin Felipe: —Tanoujain sünain ne'e Jesucristo Nüchoin Maleiwa. Nasha'wale'etkalaka tü karetakat. Nashakanuwaakalaka piamale eemüin tü wüinkat. Je nuwoutisaajakalaka nia Felipe. Shiasa wanaa sümaa nayu'laain shirokujee tü wüinkat, aapünaajanalaa müshi Felipe nütüma chi Naa'inkai Maleiwa nüma'anajee chi wayuukai. Nnojoiraa nümakalaka ni'rüin nia yalajee. Ayatakaijasa o'unüin chi wayuukai ee'ewaire nia sünain talatashaatain ma'i naa'in. Je chajaittaajasa Felipe sulu'u tü pueulokat Azoto. Je yalajee, nu'unaanajaatkalaka sulu'upünaa wane'ewai sükua tü pueulokalüirua sünain aküjaa nüchiki chi O'tte'erüikai. Antatataalain sulu'umüin tü pueulokat Cesarea. Aluwataaushikana, capítulo 9. Je süma'inru'u tü waraittüin Felipe sünain aküjaa nüchiki Jesús, ayatshia Saulo sünain nu'uteein saa'in tü anoujasükalüirua nünain chi Senyotkai. Müshijese'e nia o'unüin nünainmüin chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana süpüla taashinjachin nia sünain olojoo süchiirua tü anoujasükalüirua. Achuntüshijese'e nia nümüin wane karalouktairua namüinjana na laülaashiikana sulu'ukana wane'ewai sükua tü ekirajaaleekat na judíokana cha'aya sulu'u tü pueulokat Damasco. Müsü pütchi sulu'u tü karalouktakat wane'ewai sükua: Eesü süpüla nüta'ülirüin Saulo tü wayuukolüirua nüntakat anain cha'aya eekai sünoujain nünain Jesús, tü oo'ulaakalüirua tü akuaippa kanüliakat Wopu Jeket nünainjeejatkat. Nüta'ülireein tia wayuukolüirua maa aka tooloyuu sümaa jieyuu süpüla nüntirüinjatüin shia yaamüin Jerusalénmüin süpüla püreesainjanain naya atüma. Nu'unakalaka joo Saulo chamüin Damascomüin. Shiasa chamüin nülü'ütpa süpüla nüntüin Damascomüin, sootolo'olaa sümaka'a wane luusa chejeejatü sirumalu'ujee sünain pasanain nia süchiki. Nu'nnajaakalaka Saulo mmolu'u sünain naapüin wane pütchi, müsü yaa: —Saulo, ¿jamüshi taya pümüin müliakalaka ma'i taa'in pütüma? Nüsakitkalaka Saulo: —¿Jarai pia, Laülaashikalee? Süsouktakalaka tü pütchikat: —Taya chi Jesús müliakai aa'in pütüma sünain pulojüin ma'i süchiirua tü wayuu tamaajatkalüirua. Pütamawaata pikeroloiwa sulu'umüin tü pueulokot. Je yala, aküjüneerü pümüin tü anakat süpüla paa'inrüin. Je na nümaajanakana, ainkuusü ma'i naa'in. Je masouktüinpünaasalii süka naapüin wane pütchi sünain nnojolin eein ne'rüin wane wayuu. Nütamaakalaka Saulo mmolu'ujee. Je wanaa sümaa neerulüin tü no'ukat, nnojotsü ni'rüin tü mmapa'akat. Aapaanüshijese'e nia süka najapü sünain najattünüin chamüin Damascomüin. Makatakalaka nia cha'aya apünüin ka'i sünain ayatüinya nia mo'upa'ain sünain meküin je nnojolüin kasain nüsüin. Cha'aya Damasco, kepiashi wane wayuu anoujashi kanüliashi Ananías. Je ni'rataalain naa'in chi Senyotkai sünain nümüin nümüin: —¡Ananías! Nüsouktakalaka Ananías ni'ipajee: —Anii taya, Senyotkalee. Nümakalaka Senyotkai nümüin: —Pu'unaata sulu'umüin tü kaaya kanüliakat Lotüsü. Je yala, nipialu'u Judas, asakira nünain wane wayuu kanüliashi Saulo, cheje'ewai sulu'u tü pueulokat Tarso. Je nia maa'ulu, aashajaashi nümaa Maleiwakai. Je ni'rataalain naa'in wane wayuu kanüliashi Ananías, ekerolüin nünainmüin sünain ni'itaain najapü naa'u süpüla ko'uinjachin nia nüchikua. Nüsouktakalaka Ananías sütüma tü nümakat nümüin: —Senyotkalee, chi wayuukai taapüin nüchiki sütüma wayuu wainma sünain wattain saalin kasa mojusü naa'inrakat namüin na wayuu anoujashiikana pünain chakana sulu'u Jerusalén. Je antüshi joolu'u nia yaamüin yaa sünain laülaashin natüma na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdotekana süpüla nütaüjirüinjanain napüshua'ale'e na anoujakana pünain süpüla nüpüreesajirüinjanain naya. Je nümakalaka ne'e Senyotkai nümüin: —Pu'unaa tamaala. Süka jamüin, chisa wayuukai taneekajala süpüla naashajaainjachin tachiki sümüin tü wayuu nnojotkalüirua judíoin, tü gentile münakalüirua, nama'ale'eya na aluwataashiikanairua saa'u je sümüin tü nuu'uliwo'ukalüirua Israel süma'aya. Tee'iyateerü nümüin tü wattakat saalin müliaa ni'rüinjatkat sünainjee aküjaa tachiki. Nu'unakalaka Ananías eemüin tü miichikat eere Saulo. Shiasa nikerotpa, nümakalaka nümüin sünain ni'itaain najapü naa'u: —Tawala Saulo, chi Senyotkai Jesús, chi ee'iyataakai pümüin sulu'u tü wopukat eepünaajachire pia, nuluwataain taya süpüla ko'uinjachin pia püchikua je süpüla niainjachin katsüin chi Naa'inkai Maleiwa paa'u. Shiasa yaawalaja'aya, ojunuujaasü süpa'ajee no'u Saulo wane müsüka saa'in so'i jime. Je anakalaka tü no'ukat süchikua, nütamaakalaka, woutiisakalaka nia. Je süchikijee nikakalaka, atütülaasü naa'in nüchikua. Je makatakalaka nia so'u maa aka je'ra ka'i eera, namaa na anoujashiikana kepiakana cha'aya Damasco. Nnojoittaainja'a nia eeku'umüin. O'ttamaatüshi sünain aküjaa sulu'upünaa tü ekirajüleekat na judíokana nüchiki Jesús sünain nia'inya nüchoin chi Maleiwakai. Nayasa napüshua na eejanakana sünain aapajaa tü nüküjalakat, ainkuusü ma'i naa'inrua sünain namajiraain: —¿Nnojoishiche niain chi aja'laje'ereepü'ükai wayuu cha'aya Jerusalén eeka sünoujain nünain chira naashajaakai maa achiki joolu'u? ¿Nnojoishi nia antüshin yaamüin süpüla nütaüjirüinjatüin türa eekai yaain yaa süpüla nümaainjatüin Jerusalénmüin püreesain nama'anamüin na laülaashiikana na'akajee na sacerdotekana? Je Saulo, aashajaashi sümaa yalayalain ma'i naa'in je sünain niyu'la nümüin tü apansaajakat nüchiki Jesús sünain nia'inya chi Cristokai, Nüneekajalakai Maleiwa. Je na judío kepiashiikana Damasco, eetüjüttaayaai jamüin nanüiki shi'ipajee tü nümakat. Je mapa sülatapa kojuya ka'i, anajiraakalaka nanüiki na judíokana nikiirajee Saulo shii'iree no'uteein naa'in. Je Saulo, naapa achiki tü naa'inreekat na wayuukana nüka. So'uka'i je sa'wai, ko'ulujunayaa müsü wane'ewai sükua natüma so'u sükulaatse tü pueulokat shii'iree nüntüin ne'ipamüin süpüla no'utüin naa'in. Shiasa sa'wai, na anoujashiikana, nashakatirakalaka nia sulu'u wane shaaula sulu'upünaa wane wentaana süpüchonmüin tü sükulaatsekat. Isaichikalaka nia. Je nüntapa Saulo Jerusalénmüin, kee'ireeyaatsü naa'in kotteein nia namaa na anoujashiikana chajanakana cha'aya. Akanasa nnojolüin nanoujain sünain nünoujashichipain. Mmolojakalaka naya napüshua neema süka ayatayaainjali'inya nia naashin sünain olojoo nachiirua. Je niakalaka o'unirüin nia Bernabé nanainmüin na aluwataaushikana. Nüküjakalaka Bernabé namüin nüchiki Saulo sünain ni'rüin chi Senyotkai, sünain naashajaain chi Senyotkai nümaa sulu'u süpüna Damasco. Otta nüküjain namüin sünain nüküjain Saulo nüchiki Jesús cha'aya Damasco sümaa yalayalashaatain ma'i naa'in sünain aküjaa. Makatüichikalaja'aka Saulo yala Jerusalén, namaaku'u müshi joo nia. Je aküjashi nia nüchiki chi Senyotkai sümaa yalayalain ma'i naa'in eepünaale nia namaa. Otta aashajaashi nia nüchiki chi Senyotkai sünain naayajiraain ma'i namaa na judío aashajaashiikana pütchi griego. Shiasa sünainjee tia, no'uteekalaka naa'in. Nayasa na anoujashiikana, natüjaapa saa'u tü aa'inneekat nüka Saulo, no'unirüin nia Cesareamüin, je yalajee najütüin nia chamüin Tarsomüin. Jimatakalaka saa'in mmapa'akat namüin na anoujashiikana napüshua, chajanakana sulu'u tü mmakalüirua cha'aya Judea, Galilea otta Samaria. Akatsüinraasü ma'i naa'inrua sünain nanoula sünain kojutüin chi Senyotkai natüma waneepia. Je sükajee nükaaliijain naya chi Naa'inkai Maleiwa, o'unüshii naya sulu'u nokojuyalaain ma'i. Je mapa, Pedro o'unanajüshi sulu'upünaa wane'ewai sükua noumain na anoujashiikana sünain waraittaa naa'u. Je antatataalain nia nanainmüin na kepiakana sulu'u tü pueulo kanüliakat Lida. Je yala, nünta anainchi wane wayuu oukta asa'achi je oukta atünachi, kanüliashi Eneas. Eeichi nia mekiisalü juya sünain juletaa. —Eneas, pütamaa mmata. Anaichipa pia nütüma Jesucristo, pükotchajaa pujulejia —nümakalaka Pedro nümüin. Je so'ujee tia, atamaashi Eneas. Je süka anaichipain joo nia shi'rüin tü wayuukolüirua chajatkat sulu'u Lida otta sulu'u tü mmakat Sarón, anoujashii joo naya nünain chi Senyotkai. Je sulu'u wane pueulo miyo'u kanüliasü Jope, eesü wane wayuu anoujasü kanüliasü Tabita, je süka pütchi griego, Dorcas münüsü. Je tü wayuukat, aa'insü waneepia kasa anasü sünain sükaaliijain na wayuu müliashiikana. Shiasa so'u wane ka'i, antüsü ayuulii sünain. Je mapa, ouktakalaka shia. Je süchikijee so'oojinnüin, e'ikajaanüsü shia sulu'umüin sütaüjia tü iipünaakat miichi süka paa'awaain tü shipiakat. Je Jope, ka'yatüsü su'unalu'ut sünainjee Lida, eere Pedro. Shiasa na anoujashiikana süka natüjaain naa'u sünain yalain nia, naluwataakalaka piamashii wayuu süpüla maa nümüin: —Jalia waya. Anashia pu'unüle wamaa joolu'uchon Jopemüin eemüin na wawalayuu ajütakana waya. Je o'unamaatüshi joo Pedro namaa. Mayaashi antüin nia e'ikajaanüshi eemüin tü ouktüsükat. Je yala, eeshii nüpüla wane jieyuu oukta wayuusechii. Noutkajaakalaka joo nia sünain na'yalajüin ma'i je sünain nee'iyatüin nümüin tü nashe'in saainjalakat paala Dorcas namüinrua kataiwa'aya so'u. Nujuittirüin joo Pedro naya napüshua'ale'eya. Je achuntüshi joo nia nümüin Maleiwa sünain nüsapainkain. Keraapa nia süchikijee achuntaa, apalastaashi nia sünainmüin tü ouktüsükat sünain nümüin sümüin: —Pütamaa, Tabita. Shiasa shiakat, sujutalüin joo tü so'ukot. Je mayaashi shi'rüin Pedro, süikkalaakalaka. Shiasa naapaakalaka shia sajapüitpa sünain nütame'erüin. Je neenajakalaka na anoujashiikana namaa na jieyuukana oukta wayuusechiikana süpüla nii'iyatüin shia namüin sünain katüin so'u. Je a'walakajaasü süchiki sulu'upünaa süpüshua tü pueulokat Jope, je wainma wayuu anoujasü sulu'ujee nünain chi Senyotkai. Makatüshi Pedro kojuya ka'i sulu'u Jope nipialu'u wane wayuu akuttiirajüi kanüliashi Simón. Aluwataaushikana, capítulo 10. Eeshi wane wayuu kanüliashi Cornelio, cha'aya sulu'u tü pueulokat Cesarea. Je nia, sülaülashi 100 surulaat sünainjee tü waneekat shi'ipa surulaat romano chakat Cesarea, tü kanüliakat italiano. Je nia wayuu keisalashi sümüin nukuaippa nu'upala Maleiwakai. Je kojutshi Maleiwakai nütüma otta natüma napüshua na eekana nipialu'u. Je aapawaishi nia neerü süpüla akaaliijaa na judío müliajüshiikana. Otta aashajaawaishi nia waneepia nümaa chi Maleiwakai. Shiasa so'u wane ka'i, aliika ka'ikat, nii'iyataakalaka wane aapiee nümüin nüma'anajeejachi Maleiwakai. Ni'rashaatain ma'i süka no'u sünain ekerolaa nünainmüin eejachire nia, nümakalaka chi aapieekai nümüin: —¡Cornelio! Je Cornelio, yalaichija'a nia chüntüin no'u nünain. Nüsouktakalaka nümüin sümaa tüntüin ma'i naa'in: —¿Kasa wayuu, laülaashikalee? Naashajaakalaka aapieekai nümüin nüchikua: —Anashiisü nümüin Maleiwakai paashajaain nümaa otta pükaaliijain tü müliajüsükat. Je joolu'u, püjüta amata wayuu chamüin Jopemüin nasaajaiwa wane wayuu kanüliashi Simón, chi Pedro münakai. Katunkuleeshi nia nipialu'u wane niisholia akuttiirajüi kepiakai sotpa'a palaakat. Niasa Cornelio nu'unapa chi aapieekai aashajaashi nümaa, neenajakalaka piamashii na nüchepchiakana otta waneeshia surulaat no'uluku na nümaatalakana aa'in. Keisalashi sümüin nakuaippa nu'upala Maleiwakai. Je süchikijee nüküjain namüin süpüshua tü ni'rakat otta tü nüküjakat chi aapieekai nümüin, nüjütakalaka naya Jopemüin. Shiasa watta'amüin kale'o ma'i ka'ikat, Pedro cha'aya Jope wanaa sümaa nalü'ülüin ma'i na wayuukana sünainmüin tü pueulokat, nüliikajaakalaka sünainmüin wane müsü saa'in süpa'a miichi yaasü saa'ujee tü miichikat sünain aashajawaa nümaa Maleiwakai. Süntakalaka jamü nünain, nikeekalaka aa'in. Je süma'inru'u sü'lakajaanüin tü niküinjatkat, antüsü nünainmüin wane müsü saa'in lapü. Eerülaataala saa'in sirumakat no'ulu'u. Ni'rakalaka wane kasa miyo'u ma'i, müsü aka saa'in wane kuluulu ashakatüin süpa'amüin mmakat, kaalajüsü sünainjee tü pienchisükat sot. Eesü su'uluku mürüt koo'uisükat yaa sulu'u otta su'uluku tü kasa lemtüsükat mmolu'u otta su'uluku tü wüchii waawatüsükat iipünaa. Eesü su'uluku süpüshua'ale'e yaa sulu'u. Shiasa naapakalaka wane pütchi müsü nümüin: —Pedro, püüjawaata pikaaiwa. Je nüsouktakalaka Pedro: —Nnojo Maleiwakalee, nnojoishi eeichin teküin eekai süpülajünüin woulia wayakana judíokana. Je süsouktakalaka tü pütchikat süchikua: —Tü eküülü nüpülajapü'ükat paala Maleiwakai, nnojotsü apülajatüin maa'upünaa yaa naashin. Müshijese'e müin taya pümüin: “Nnojo ayatüin apülajünüsü toulia türa”, pümüin sümüin. Je apünüintua ma'i sülatüin tüü. Je süchikijee, ojoloochijanüsü tü kuluutkat chai sükua sirumalu'umüin süchikua. Je wanaa sümaa yaain, shiiwa'ajaain naa'in Pedro sünain nüchaje'erüin naa'in sünain jamalu'ulüin tü ee'iyalaakat nümüin. Nantapaatakalaka na wayuu nuluwanaajalakana Cornelio so'ulu'umüin nipia Simón eejachire nia, süka nüsakiijain nünain nanta anainrü. Nasakirakalaka sünain emetuluin nanüiki: —¿Nnojoishi yaainjirüin katunkülüin wane wayuu kanüliashi Simón, chi Pedro münakai? Je yaataaiwaja'a Pedro sünain aashaje'eraa naa'in sünain tü ee'iyalaakat nümüin shii'iree niyaawatüin saa'u jamalu'ulüin, nümakalaka chi Naa'inkai Maleiwa nümüin: —Piirakaa Pedro, anaa apünüinshii wayuu achajaashii püchiki. Puuntawaata sünain ashakataa pu'unaiwa namaa. Je nnojo wainmajüin paa'in saa'u o'unaa namaa süka tayain kamajalain naya süpüla nasaajüinjachin pia. Je ashakatüshi Pedro nanainmüin. Je nümakalaka namüin: —Taya chi wayuu jüchajaakai achiki. ¿Kasa te'iyouka amüin jia? Je nasouktakalaka na wayuukana: —Nüjünala waya Cornelio, chi sülaülashikai poloo shikii surulaat romano, wayuu aa'inrakai tü anasükat je kojuchi Maleiwakai nütüma. Otta na judíokana, naashajaa achikichi nia sünain wayuuin anamia. Aashajaashire wane aapiee nümaa nüma'anajeejachin Maleiwakai süpüla nüsaajirüinjachin pia nipialu'umüin süpüla aküjaa tü püküjainjatkaleje achiki nümüin. Niasa Pedro, nekerotitkalaka naya paülü'ümüin. Atunkaashii naya nüma'ana so'u tia. Je watta'amüin, no'unakalaka namaa. Otta eesü no'uluku na anoujashii Jopeje'ewaliikana o'unüin nümaa süpüla nu'uyaajana Pedro. Shiasa waneemüin ka'ikat, nantapaatakalaka Cesareamüin eejachire Cornelio sünain a'atapajaa naya sümaa nüpüshi otta na nütünajunnu nnojotkana alejee aa'in nuulia, tü naapirüinkalüirua paala. Je wanaa sümaa nüntüin Pedro nipialu'umüin Cornelio, ojuittaashi nia nüpanapa sünain nu'ttüin süka nüsapain yaa nuu'uleepüshimüin. Shiyaawase kojutüin nia nütüma süka pülashin nia naashin. Nümakalaka Pedro nümüin: —Pütamaa, wayuuya ne'e taya wanaa pümaa. Nekerotokalaka paülü'ümüin sünain yootüin naya. Eejatüle jutkatüin wainma wayuu nüpüla. Shiasa nümakalaka Pedro namüin: —Jiakana, jütüjaa aa'ulu wakuaippa wayakana judíokana sünain süpülajünüin nüpüleerua wane judío aleewainjachin nümaa wane wayuu gentile otta nürütkaainjachin nünainmüin. Akaisa, nüchiajaaichipain taya Maleiwakai suulia apülajünüsü toulia tamüinjachi aa'in tale'eru'u sümüin jaralia. Shiaja'a to'unamaata atümalü chejee sünain nnojolüin ta'alijiraain wanaa sümaa jüsaajirüin taya. Je joolu'u, tatüjawee aa'ulu sünain kasain jüsaajira apüla taya. Nüsouktakalaka Cornelio: —Eeirü pienchi ka'i süchiirua maja'aka yaa. Yaajachi taya tepialu'u aamaja'alüin otta aashaja'alaain nümaa Maleiwakai. Je nii'iyataakalaka wane aapiee tamüin. Kachuala ashe'inchi ma'i, nüma'anajeejachi Maleiwakai. Nümakalaka tamüin: —Cornelio, naapüin Maleiwakai pünüiki sünain aashajawaa nümaa otta anashiisü nümüin pükaaliijain tü müliajüsükat. Püjütapa mata wayuu chamüin Jopemüin, nasaajaiwa nia. Nümakalaka pümüin. Katunküleshi nia nipialu'u wane niisholia akuttiirajüi kepiakai sotpa'a palaakat, müshire'e tamüin chi aapieekai. Taluwataamaatakalakaja'a wayuu pünainmüin süpüla nasaajüinjachin pia. Anasüja'a tü paa'inrakat sünain püntüin. Anaakalaka joo waya jutkatüin nu'upala Maleiwakai süpüla waapajüinjatüin süpüshua tü nüküjirüinjatkat pia wamüin. Nu'ttakalaka joo Pedro sünain aashajawaa, müshi nia mayaa: Alu'ujasa joolu'u, tayaawatüitpa aa'u sünain shiimüin nnojolüin ko'uin nukuaippa Maleiwakai sümüin wayuu. Wayuu eekai eein sulu'u mmakat süpüshua kojutkat atüma Maleiwakai otta aa'inrakat tü anasükat, nnojoleerü nüjütaain amaa shia ja'itairü judíoin otta nnojorulejee judíoin shia. Aküjashi paala taya: Chi Maleiwakai, nüküjirüitpa nünüiki wamüin wayakana nuu'uliwo'ukana Israel. Tü süchikikat anajirawaa aa'in eeinjatkat nümaa nükajee Jesucristo, chi sülaülashikai wayuu süpüshua'ale'eya. Jüche'ojaale joo süchiki tü alatakat sainküin tü mmakat Judea. O'ttototoolain shia süchikijee nüküjain Juan nüchiki chi Maleiwakai sümüin wayuu sünain nümüin sümüin: Anashii müleka juwoutisaajirüle. Jütüjaa aa'uchi Jesús chi Nazaretje'ewaikai sünain naapünüin nütüma Maleiwakai chi Naa'inkai nümüin otta pülaa. Je jütüjaa aa'ulu sünain waraittapü'üin nia sainküin mmakat sünain aa'inraa kasa anasü je sünain nüshatirüin suulia wayuu tü müliaa shi'rakat nütüma chi Yolujaakai. Nainküin tüü süpüla naa'inrüin süka eejachin Maleiwakai nümaa. Je wayakana, tayakai otta na waneeinnua eejanakana nümaa Jesús, we'rajüin sükua süpüshua'ale'eya tü naa'inrakat cha'aya Jerusalén otta sulu'upünaa tü mmakalüirua eekat wanaa sümaa sulu'u Judea. Je süchikijee, o'utüna aa'inchi nia sünain nükachennüin sünain wane kuruusa. Je Maleiwakai, nüso'ire'erü aa'inchi nia so'u apünüin ka'i je nii'iyate'erüin nia wamüin. Nnojoishi nia ee'iyataain sümüin wayuu süpüshua. Waya ne'e nii'iyataaka amüin wayakana nüneekajalatüjüliikana Maleiwakai süpüla we'rajüinjatüin sükua tü naa'inrakat nüka shiimüin tü waküjakat nüchiki, süka eküshii waya nümaa je asüshii waya nümaa süchikijee nüso'iraain aa'in. Je Maleiwakai, nüjütüin waya süpüla waküjainjatüin nüchiki Jesús sümüin tü wayuukolüirua süpüshua sünain ni'itaain nia süpüla joyotoo süpüla kasalajanaa atüma sümüin saainjala wayuu süpüshua'ale'eya, türa eekai katayalinya so'u je maa aka türa eekai ouktüirüin. Je napüshua na nünüikimaajanakana Maleiwakai, naküja achikichi paala Jesúskai chii sünain moteerüin naa'in chi Maleiwakai nükajee naainjala chira eekai nünoujain nünain. Yaataaiwaja'a Pedro sünain aashajawaa, antalaa müshi chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'in napüshua'ale'eya na eejanakana sünain aapajaa tü pütchikat. Nayasa'a na anoujashii judíokana antüshiikana nümaa Pedro, naponojoo amaalü sünain nüntüin chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'in na eejanakana mayaaja gentilein naya. Natüjaa aa'ut sünain nüntüin süka ne'rüin naya sünain aashajawaa süka pütchi naatajat je sünain a'waajaa Maleiwakai. Shiasa nümakalaka Pedro: Saa'in tamüin, woutiiseeshii na wayuukana joolu'u süka kamüin naya chi Naa'inkai Maleiwa, maa aka wamüin nia. Anasüka tia. Nüjütakalaka naya süpüla woutiisainjanain saa'u nünülia Jesucristo. Shiasa süchikijee, nachuntakalaka nümüin Pedro süpüla makatüinjachin nia namaa süpüla kojuya ka'i. Aluwataaushikana, capítulo 11. Na aluwataaushikana otta na anoujashiikana chakana Judea, naapa achikirü na gentilekana sünain anoujaa nünüiki Maleiwakai. Shiasa wanaa sümaa nüle'ejüin Pedro Jerusalénmüin, shiyoujünakalaka nümüin tü naa'inrakat natüma na judío anoujashiikana nünain Cristo. Na cho'ujaakana aajüin shi'yotoonüin süta wayuu süpüla su'tte'ennajatüin nütüma Maleiwakai. Je nasakitkalaka nia: ¿Jamüshi pia chejeekalaka sünain ayaataa saa'u wayuu gentile je sünain pikaataalain sümaa? Je Pedro, nüküjakalaka namüin süpüshua'ale'eya su'ttiaapüshijee tü alatakat paala sünain nümüin namüin: Chajachi taya sulu'u tü mmakat Jope. Shiasa wanaa sümaa taashajaain nümaa Maleiwakai, süntalaa sümakalaka tanainmüin wane müsü saa'in lapü. Te'rakalaka wane kasa miyo'u ma'i müsü aka saa'in kuluulu. Ashakatüin sümaa kaalajain sünainjee tü pienchisükat sot chejee sirumalu'ujee süpa'amüin mmakat, eejachire taya. Tanalaakalaka sümüin süpüla te'rüinjatüin kasain eein yaa sulu'u. Je eekalaka te'rüin tü mürüt miichipa'ajatkat otta tü kasa jashichi kepiakat wuna'ainküin. Je eesü tü kasa lentüsükat mmolu'u otta tü wuchii waawatsükat iipünaa. Shiasa taapakalaka wane pütchi, müsü tamüin: Pedro, püüjawaata pikaiwan. Tasouktakalaka: Nnojo Maleiwakalee, nnojoishi eein teküichin eekai süpülajünüin woulia wayakana judíokana. Je süsouktakalaka tü pütchikat süchikua sünain sümüin tamüin: —Tü eküülü nüpülajapü'ükat paala Maleiwakai, nnojotsü apülajünüinjatüin maa'upünaa yaa naashin. Müsheese pia nnojoluin ayatüin apülajünüsü toulia türa pümüin sümüin. Apünüintua ma'i sülatüin tüü. Je süchikijee tia, ojoloochijaanüsü süpüshua cha iskua sirumalu'umüin süchikua. Wanaa ma'i sümaa tia, nantapaatakalaka so'ulu'umüin tü miichikat apünüinshii wayuu. Aluwataaushi chejee Cesareajee sünain asaajaa taya. Je chi Naa'inkai Maleiwa, nümüshi taya sünain to'unajachin namaa sümaa nnojolüin wainmajüinjatüin taa'in saa'u o'unaa. Je o'unüshii tamaa na aipiruashiikana wawalayuu yaakana joo ji'rüin tamaa. Je wekerotkalaka wapüshua'ale'eya sulu'u nipia chi wayuu asaajitkai taya. Je nüküjakalaka wamüin chi wayuukai sünain nii'iyataain wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwakai nümüin chayaa nipialu'u. Sünain yaain sha'watüin chi aapieekai nü'ütpa'a, nümakalaka nümüin: —Püjüta pümata wayuu chamüin Jopemüin nüsaajaiwa chi wayuu kanüliakai Simón, chi Pedro münakai. Nieechi aküjaka pümüin sünain jamüinjachin pia süpüla pu'ttaainjachin otta napüshua na eekana pümaa pipialu'u suulia jaainjala. To'ttoiwa'aya ne'e sünain aashajawaa namüin antalaa müshi chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'in, maa aka paala nüntüin sulu'umüin waa'in wayakana judío anoujashiikana. Je yalapünaa, sotokalaka taa'in tü nümakat paala chi Senyotkai wamüin: Shiimüin sünain nuwoutisaajapü'üin Juan wayuu süka wüin. Alu'ujasa jiakana, alateerü sünain anain jukuaippa tatüma. Woutiiseena jia nüka chi Naa'inkai Maleiwa sükajee nikeroleechin sulu'umüin jaa'in, müshi nia wamüin. Süka niain aapüin Maleiwakai chi Naa'inkai namüin, maa aka naapüin nia wamüin wayakana süchikijee wanoujain nünain chi Senyotkai Jesucristo. ¿Jaraikalaka joo taya süpüla toukküinjachitaalain nüchiki Maleiwakai? Je na wayuukana, sütüma naapüin tüü, noo'ulaakalaka suulia ayoujaa. Na'waajakalaka Maleiwakai sünain namüin: —Anaka'iche ma'i chi Maleiwakai sümüin wayuu gentile sünain eein nütüma süpüla shiyaawajaainjatüin suulia saainjala süpüla eeinjatüin shia nümaa waneepia. Na anoujashiikana a'walakajaakana paala süpüleerua tü müliaa aa'in antakat noo'omüin süchikijee nu'utünaa aa'in Esteban, o'onowaashii sainküin mmakat süpüshua. Chatataatsü o'ttüin napüshi Feniciamüin, Chipremüin otta Antioquíamüin. Je eepünaale no'ttüin naküja achiki tü pütchi nüchikimaajatkat Jesús. Akanasa yaain ne'e aküjaain amüin na judíojiraakana wanaa namaa. Makalaka ne'e na wayuukana griegokana maküjüü amüin. Akanasa ee'inya wane wayuuinnua na'aka cheje'ewalii Chipre otta Cirene, antapaatüin Antioquíamüin. Naküjakalaka joo namüin na griegokana'aya süchiki tü pütchi anasükat nüchiki chi Senyotkai Jesús. Je chi Maleiwakai nükaaliijain naya süka tü nüpülainkat, kaa'ukalaka ma'i tü nanüikikat sümüin tü wayuukolüirua. Kojuyakalaka ma'i wayuu oo'ula'aya makat tü sünoujapü'ükat anain paala süpüleerua anoujaa nünain chi Senyotkai. Nayasa na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya Jerusalén, naapa achikirü na griegokana sünain anoujaa cha'aya Antioquía. Najütüin Bernabé chamüin süpüla analawaa namüin. Je wanaa sümaa nüntüin Bernabé chamüin, talatüsü ma'i naa'in süka ni'rüin sünain anamiain Maleiwakai namüin na wayuu griegokana'aya. Aashajaashi nia namaa napüshua süpüla nachecherüinjatüin ma'i naa'in sünain ayataa waneepia nüchiirua chi Senyotkai. Nükaaliijain naya süka wayuuin nia anamia sümaa kanoulain ma'i nia. Otta niain katsüin ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'u. Sünainjee tü nüküjakat anoujasü wainma wayuu nünain chi Senyotkai. Nu'unakalaka joo Bernabé Tarsomüin nii'iree Saulo. Je nüntapa nünain, nümaashi nia Antioquíamüin. Eejanale naya kettatüin wane juya natüma sünain outkajawaa namaa na anoujashiikana sünain ekirajaa wainma wayuu. Yalajeeshi ma'i Antioquíajee akumalaain tü cristianos namünüin na anoujashiikana, na nümaajanakana Cristo malu'ut. Je su'unnaa ka'ikat tiairua, eeshii wane wayuuinnua nünüikimaajana Maleiwakai antapaatüin Antioquíamüin chejee Jerusalénjee. Je wane no'uluku kanüliashi Agabo, nüsha'walaakalaka pasanain nanain na jutkatshiikana sünain nüküjain nükajee chi Naa'inkai Maleiwa sünain süntajateerüin wane ka'i alinjatkat o'u ma'i jamü saa'u mmakat süpüshua. Ekeraajüsü tüü wanaa sümaa niain joyotüin Claudio cha'aya Roma süpüla aluwatawaa saa'u tü mmakat. Nayasa na anoujashii chajanakana sulu'u Antioquía, anakaja müleka waniijiraale wane kasa wakaaliijainjatü na wawalayuu chakana kepiain Judea. We'iteerü tü wainkakat je ne'e süpüla we'itüin, namajiraakalaka. Makalaja'aka shia natüma, najütakalaka tü nakotchajalakat nümaa Bernabé otta Saulo namüin na laülaashiikana napüleerua na anoujashiikana cha'aya sulu'u Judea süpüla neitajüinjatüin shia naka na anoujashii eekai müliain sütüma tü jamükat. Aluwataaushikana, capítulo 12. Je su'unnaa ka'ikat tiairua, Herodes chi aluwataashikai sulu'u tü mmakat, nüta'ülirüin joo no'uluku na anoujashiikana süpüla müliaajüinjatüin ma'i naa'in nütüma. Je nu'utira aa'inchi Jacobo chi nuwalatakai Juan süka chajaruuta. Sükajee ni'rüin Herodes naa'in na judíokanairua sümaa talatüin naa'in süka ouktüichipain Jacobo, nüpüreesajitkalaka joo Pedroyaasa. Je tüü, eesü alatüin wanaa sümaa sükalio'uka tü mi'iraakat kanüliakat Pascua münüin, ekaanapü'ükat anain tü pan ma'akasatkat soolojia. Ekerotinnüshi joo Pedro sulu'u püreesaapüleekat nütüma Herodes. Je cha'aya, kawaariaseshii nia 16 surulaalüirua sulu'u pienchiwalin shia sünain pachukuwatüin naya sünain anajaa naa'u. Je tü jülüjakat naa'in Herodes, shia naapajachin nikii Pedro süpüla ouktaa no'upala na judíokanairua süchikijee tü mi'iraakat. Eechijese'e joo nia sünain a'atapio'uin ma'i nia sulu'u tü püreesaapüleekat. Je na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua, achuntüshii naa'u nümüin Maleiwakai waneepia. Je aipa'a, süpülapünaa tü ka'i saapünajatkat o'u nikii Pedro süpüla ouktaa, eejaittaaja'a nia atunkaja'attain sa'aka piamasü surulaat sünain kapüin nia süka piamasü kaleena. Je yaakanaja'a na wane surulaatkana waariain so'ulu'u tü püreesaapüleekat. Je antüshi joo wane aapiee nünainmüin nüma'anajeejachi chi Maleiwakai. Shiasa sulu'upünaa tü püreesaapüleekat, warattuuisü ma'i nütüma. Nüchijinnakalaka Pedro nütüma sünain nu'watüin yaa nüchiipa'anain. —Pütamawaataa —müshi joo nümüin. Je ajunuujaaya müsü joo tü kaleenakat nüpüsükat sünainjee najapü. —Pa'anaa püshe'in je püsapaatsü. Joo'uya pu'una tachiirua —nümakalaka nümüin. Je makalajaka shia nütüma Pedro. Je ojuittinüshi Pedro sümaa nu'unüin nüchiirua chi aapieekai. Je Pedro, nnojotsü nütüjaakai saa'u tü naa'inrakat chi aapieekai sünain shiimüin. Ko'upe'eyaashi ne'e naa'inru'u. Je o'unüshii naya nalatüin joo tü palajatkat je tü süchiiruajatkat waariapülee, eejanale ne'rüin na surulaatkana. Antüshii naya sünainmüin tü puwatto kachueerakat, tü antakat sünainmüin tü callekat. Je tüü, ojutalaasü ne'e sümüiwa. Ojuittüshii joo naya sünain no'unüin sulu'upünaa wane calle. Je yalajeechiki, akatala'ala müshi chi aapieekai nuulia. Je Pedro, niyaawatüitpa aa'u joo shia. Je müichipa joo nia: —Tatüjaaitpa aa'u joolu'u sünain shiimüinya nuluwataain Maleiwakai chi aapieekai süpüla nujuittirüinjachin taya najapulu'ujee Herodes otta suulia tü kasa naa'inrajatkat na judíokana taka. Je nütüjaapa saa'u Pedro tüü, o'unüshi joo nia shipialu'umüin María, tü niikat Juan chi Marcos münakai. Je eejatü wayuuirua wainma jutkatüin shipialu'u María sünain aashajawaa nümaa Maleiwakai. Je nütaletüin joo Pedro süpottonse o'u tü paatiakat. Süntakalaka wane jintüt kanüliasü Rode sünain analawaa nümüin. Je shiyaawatapa nünüiki Pedro sünain asakiraa, awataasü paülü'ümüin süpüla süküjain nüchiki sünain yalain nia so'ulu'u tü paatiakat. Nnojotsü saa'inru'ukai saa'in sünain sujutalüin süka talatüin ma'i shia. —Mamainnasü pia —müshii joo naya sümüin. Je ayatsia shia ichein süchiirua sümaa shiimüin shia. —Shia ne'e tü nujuyakat —müshii joo naya. Je ayatshia ataletüin ma'i Pedro, nojuta namüsüja'a tü pottonkat nüpüleerua. Mayaashi ne'rüin nia, patatshii ma'i nayairua. Nüchuntüin Pedro süka najapü namüin ko'uko'ulüinjanain. Nüküjain joo tü nukuaippakat sünain nüjütirüin nia chi Maleiwakai sulu'ujee tü püreesaapüleekat. Je nümüshii naya'aya: —Jüküja süchiki tüü nümüin Jacobo je na wane wawalayuukana. Je ojuittüshi joo nia yalajee yala. Je ja'yuupa shia, yootaain müsü joo tü surulaatkalüirua. Nnojotsü nayaawatüin aa'u sünain jamüin nukuaippa Pedro. Nüchajeerü achikichi joo nia Herodes. Je nnojoishi antünaa anain joo nia. Je süchikijee asakiijünüshii na surulaatkana nütüma. Je keraapa süchikijee nüsakiijirüin naya, nu'utira aa'inchii joo naya sünainjee isain Pedro nama'anajee. Süchikijee mapa, ojuittüshi Herodes Judeajee sulu'umüin Cesarea süpüla kepiaa chamüin. Je Herodes, jashichishi ma'i namüin na wayuukana kepiakana sulu'u tü pueulokalüirua Tiro otta Sidón. Nayasa'a na wayuukana, paa'inwajiraashii joo naya süpüla su'unüinjatüin no'uluku nüma'anamüin sünain achuntaa nümüin anaawaa nümaa. Süka jamüin, tü eküülü ekünakat sulu'u Tiro otta Sidón, sulu'ujeejatia ne'e tü mmakat nuluwataakat alu'u Herodes. Je nantapa süka jashichin Herodes namüin, niakalaka neme'era aa'in palajana chi wayuu ni'ipajachikai sünain tü a'yatawaakat kanüliakai Blasto. Je nükajee niakai, eekalaka süpüla nachuntüin anaawaa nümüin Herodes. Niasa Herodes, ni'itaakalaka wane ka'i napüla naashajaainjatkat o'u namaa. Je so'u tü ka'i ni'itaakat, na'atüin wane ashe'inyüü anasü ma'i süpüla nüikkalaain saa'u tü niinasekat joyotapü'ükat aa'u nia süpüla aluwatawaa. Je nüküjakalaka wane pütchi namüin na wayuukana süpüla naapajüin shia. Je süpüshua tü eejatkalüirua sünain aapajaa, su'waatayaa sümakalaka sünain sümüin: "Chi aashajaakai, nnojoishi wayuuin, Maleiwain". Je wanaa ma'i sümaa, ayuuijaakalaka Herodes nütüma wane aapiee nüma'anajeejachi chi Maleiwakai, süka kapülain naa'in Herodes nu'waajüin sütüma tü wayuukolüirua nuulia Maleiwakai. Sükajee tia, ouktakalaka nia sütüma jokoma. Je nünüiki Maleiwakai, ayu'rulaatataa sünain aküjünaa sümüin wayuu. Je kettaapa nütüma Bernabé otta Saulo tü a'yatawaa aapünakat najapulu'u tü e'ikajawaakat neerü Jerusalénmüin, ale'ejüshii naya yalajee Antioquíamüin nachikua sünain nümaain Juan chi Marcos münakai. Aluwataaushikana, capítulo 13. Je na'aka na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya Antioquía, eejatü wayuuirua aapirüle wayuu süka nünüiki chi Maleiwakai, otta wayuuirua ekirajüle wayuu sünain sukuaippainjatü sünain anoujaa. Eejachi makai aka Bernabé, Simón chi Níger münakai, Lucio chi Cireneje'ewaikai, Manaén chi nümaajachikai Herodes, tepichijaiwa'aya naya, chi Herodes sülaülashikai Galilea paala. Otta wane eejachika nia Saulo. Je so'u wane ka'i wanaa sümaa yaain naya sünain a'waajaa chi Maleiwakai otta sünain aamajaa, nümakalaka chi Naa'inkai Maleiwa nümüin: —Jükatala tamüin Bernabé otta Saulo süpüla tü a'yatawaa teenajakat apüla naya. Je süchikijee naashajaain nümaa Maleiwakai otta naamajüin, ne'itaakalaka najapü naa'u shiyaawase naikkalee nia sünain tü a'yatawaakat. Je ajütünüshii naya nütüma sünain tü a'yatawaakat. Sünain nüjütünüin nütüma chi Naa'inkai Maleiwa, o'unaaja'a namüin chai nakua Seleuciamüin. Je yalajee naapaain wane anua chai nakua Chipremüin, tü mmakat pasanainkat sünain palaakat. Je nantapa chamüin, ashakanuwaashii naya sulu'umüin tü pueulokat Salamina. Je yala o'ttüshii naya sünain aküjaa nünüiki chi Maleiwakai sulu'upünaa tü ekirajüleekat na judíokana. Je eejachia Juan chi Marcos münakai namaa sünain akaaliijaa naya. Na'üta achiküla joo süpa'a Chipre süpüshua, antapaatüshii naya sulu'umüin tü pueulokat Pafos, yala'aya ne'e sulu'u Chipre. Je yala nanta anainchi wane wayuu judío outshi kanüliashi Barjesús. Je nia wayuu alaa ma'i, aküjüiyaataashi nünüiki Maleiwakai naashin. Je nia, chajaittaa apashii nümaa chi wayuu romanokai sülaülashikai Chipre kanüliakai Sergio Paulo. Sergio Paulo, nia wane wayuu kekiishi ma'i. Neenajitkalaka Bernabé otta Saulo süka naapajeein ma'i nünüiki chi Maleiwakai. Niasa'a chi outshikai Elimas münakai, tü Elimas makat outshi malu'ulu. Nnojoliishii nuu'ulaweein naya sünain aküjaa tü pütchikat suulia nünouja'alüin chi laülaashikai. Niasa'a Saulo, chi Pablo münaka'iya'asa, sünain niain katsüin ma'i chi Naa'inkai Maleiwa naa'u, niirakaakalaka süpüla maa nümüin: —Wayuu pia alaa, wayuu pia kama'ürai. Müshi aka pia chi Yolujaakai sünain me'rüyeein kasa anasü. Ayatshi pia waneepia sünain alajaa tü akuaippa lotüsükat ni'itaakat Maleiwakai süpüleerua wayuu. Je saa'u tia, süsalainjachi joo pia nütüma chi Maleiwakai. Antajatü wane mo'uwaa pünainmüin. Nnojoleetkalaka pi'rüin süpüla je'ra ka'i nuwarala chi ka'ikai. Shiasa yala wanaa sümaa tia, müsata müsata müsü tü mmakat no'ulu'u Elimas. Mo'ukalaka nia. Lemtaain müshi joo nia sünain achajawaa wayuu ajattüinjatkat nia süka mo'uchipain nia. Je chi laülaashikai ni'rapa tüü, anoujashi nia. Kapülasü ma'i naa'in tü nüchikikat chi Senyotkai. Je Pablo namaa na nümaajanakana, naapaain anuakat Pafosjee. O'unüin naya Pergemüin cha'aya sulu'u tü mmakat Panfilia. Je Juan Marcos yala napütüin naya. Ale'ejaashii nia nüchikua Jerusalénmüin. Je yalajee Pergejee, alatüshii naya chaa nakua eemüin wane pueulo kanüliasü Antioquía, chakat sü'ütpa'a tü mmakat Pisidia. Je yala Antioquía, o'unüshii naya so'u tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana sulu'umüin tü ekirajüleekat na judíokana, je naikkajaakalaka yala. Je süchikijee saashaje'ennüin shi'ipa tü nüshajalakat Moisés otta na nünüikimaajanakana Maleiwa sulu'u tü karalouktakat nüchikimaajatkat Maleiwa, na sülaülashiikana tü ekirajüleekat, nachuntakalaka nümüin Pablo otta Bernabé nayainjanain aashajaain. Müshii naya namüin: —Wa'lemüinyuwaa, müleka eere wane pütchi jümüinjatkat wamüin süpüla akaaliinjaa waya, eesü süpüla jümüin joolu'u. Nütamaakalaka Pablo sümaaja'a nüchuntüin süka najapü yüü'üyüülüinjanain naya. Müshi nia namüin: —Wa'lemüinyuuinnua, jiakana nuu'uliwo'ukana Israel otta jiakana gentilekana kojutkana atüma chi Maleiwakai, jaapajaa tanüiki. Chi Maleiwa Wamaleiwasekai wayakana nuu'uliwo'ukana Israel, nükatalüin na watuushinuukana nüpüla. Wattasü naalin otta kanüliashaatashii naya nütüma chaiwa'aya naya kepiain Egipto, tü mma naatakat koumainshi. Je mapa, niyu'lüin naya süka nüpülain sulu'ujee tia mmakat. Mayaainje wainmain tü kasa mojusü noo'ulakakat nümüin chi Maleiwakai, ayatshi nia aa'inmajüin naya cha'aya sainküin tü isashiikat süpüla 40 juya. Je Maleiwakai naja'ttirüin akaratshisü shi'ipapa'a wayuu saa'u suumain sulu'u tü mmakat Canaán süpüla naapüinjatüin shia namüin na watuushinuukana süpüla noumainjatüin. Alatüsü 450 juya naa'u Maleiwakai sünain aa'inraa süpüshua tüü. Shiasa mapa, ni'itaawalin Maleiwakai wane wayuu nekiipü'üjanain soo'omüin tü na'ünüükalüirua otta süpüla akumajaa nakuaippa eepa wane mojujirawaa. Laülaayoushii naya nütüma chi Maleiwakai sünainmüinre'eya nüka'iya Samuel, chi nünüikimaajachikai. Nachuntakalaka na watuushikana wane wayuu süpüla aluwatawaa naa'u sulu'u tü mmakat. Ni'itaakalaka Maleiwakai Saúl, chi nüchonkai Cis namüin, wane wayuu nia Benjamín e'irukuchi. Je chi, eeshi sünain aluwatawaa naa'u süpüla 40 juya. Niyu'lakalaka nia Maleiwakai mapa suulia tü ni'yataainkat. Niakalaka David ni'itaain nii'iraka. Aashajaashi Maleiwakai noo'opünaa David sünain müin nia: Te'rüin nünain David nüchonkai Isaí sünain waneein wayuu nia anashi tamüin, otta naa'inreerüin süpüshua tü kasa tachekakat nüpüleerua. Sa'akajee nuu'uliwo'u chi, ni'itaain Maleiwakai wane wayuu süpüla o'tte'eraa wayakana nuu'uliwo'ukana Israel, maa aka tü nümatüjütkat paala süka wane nünüiki pansaasü. Je chi wayuukai, nia Jesús. Nnojoliiwa'aya nüntüin Jesús sünain a'yatawaa sa'aka wayuu, eweetüshi Juan nüpüleeruajee sünain aküjaa namüin na nuu'uliwo'ukana Israel sünain nayaawajaainjanain suulia naainjala otta nawoutisaajünüinjanain shiyaawase shii'iranajaaitpain naa'in. Nikeraajeematapa Juan sümaa tü ni'yataainkat, müshi nia sümüin tü wayuukalüirua: Taya, jaajüin chi wayuu ja'atapajakai nünainjee Maleiwa, nnojoishi tayain. Iseeyü'iya nia tachiiruajee, je kojutshi ma'i nia toulia. Je süka kojutüin ma'i nia toulia, nnojoishi taya wanaapünaain sümaa asüüttaa saalaja nüsapaatse, müshi nia sümüinrua. Wa'lemüinyuwaa, nuu'uliwo'ukana Abraham otta jiakana gentilekana kojutkana atüma chi Maleiwakai. Tü pütchikat süchikimaajatkat tü o'tte'eraakat nütüma Maleiwa, antinnüsü wamüin wapüshua'ale'eya wayakana. Na wayuu kepiakana Jerusalén, nama'ale'eya na aluwataakana naa'u, nnojoishi nayaawatüin aa'u Jesús sünain niain aküjünüin achiki natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa sulu'u tü nashajalakat, tü aashaje'ennawaikat süka'iyo'uwai tü eemerawaakat sulu'u tü ekirajüleekalüirua. Wanaa sümaa no'utirüin naa'in Jesús, mayaainje nnojolüin nayaawatüin saa'u, shia ekeraajaka natüma tü namakat na nünüikimaajanakana Maleiwa noo'opünaa Jesús. Mayaainje nnojolüin nantüin sünain naa'inrüin Jesús tü kasa anakat je süpüla o'utünaa anainjee naa'in, nachuntüinya ne'e nümüin Pilato no'utirajachin naa'in. Mapa süchikijee, shikeraaja'atpa natüma süpüshua tü kasa aküjünakat nüchiki sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa sünain müinjatüin nia nukuaippa atüma. Nashakatirüin nia sünainjee tü kuruusakat süpüla nojoitüin nia. Otta Maleiwakai, nüso'ire'erü aa'inchi nia süchikijee ouktaa. Je süpüla kojuya ka'i, Jesús, ee'iyataawaishi nia namüin na wayuu nümaajanakana paala sünain nüntüin chajee Galileajee Jerusalénmüin. Naya wayuukana, naya aküjaka'aya nüchiki wamüin wayakana judíokana maa'ulu yaa. Anaakalaka joo wayakanayaasa sünain aküjaa jümüin süchiki wane kasa anasü ma'i, tü kasa nüküjakat achiki paala Maleiwakai süka wane nünüiki pansaasü namüin na watuushinuukana. Nikeraajüin shia joolu'u wamüin wayakana oo'uliwo'ukana. Nikeraajüin shia sünain nüso'ire'erüin naa'in Jesús, maa aka tü sümakat nünüiki Maleiwakai noo'opünaa Jesús tü ashajünakat sulu'u Salmo 2: Pia tachonka'aya süpüla ka'i tüü, te'itaain pia su'upala wayuu süpüshua süpüla puluwataainjachin saa'u süka piain tachoin. Aashajaashi Maleiwakai paala soo'opünaa tü nüso'ire'erüinjatüin naa'in süchikijee ouktaa, süpüla müichajachin nia nnojolüin ouktüin nüchikua. Müshi nia mayaa: Taa'inreerü jümüin süpüshua tü kasa anashaatasü ma'i taküjakat achiki nümüin David süka wane tanüiki pansaasü. Shiimüinya tüü, süka müinya wane salmoyaa: Nnojoleerü puu'ulaain ittüin ni'iruku chi maainjalasaikai pi'itaakai süpüla a'yatawaa pümüin. Pütchikat tüü, nnojotsü aashajaain nüchiki David, süka jamüin David, a'yataashi namaa sünain aluwatawaa naa'u na wayuu eejanakana nüka'iyo'u, maa aka tü ni'itaakat Maleiwakai nüpüleerua. Ouktüshi mapa süchikijee, e'ojoitünüshi na'aka na nüpüshikana. Otta nia, ittüsü tü ni'irukukat. Oo'ulaka Jesús, chi nüso'ire'erakai aa'in Maleiwakai, nnojotsü ittüin tü ni'irukukat. Wa'lemüinyuuinnua, jütüjaa jümata saa'u wane kasa. Sükajee tü naa'inrakat wayuukai chii, eesü süpüla motüin naa'in chi Maleiwakai jaainjala. Shiakalaka shia tü anuu aküjünüin jümüin. Mayaainje juu'ulaküin jaa'inrüin tü kasa nuluwataakat anain Moisés, nnojoishii jia anajiraain nümaa chi Maleiwakai sütüma. Alu'ujasa nükajee Jesús, chi eekai nünoujain nünain, anajiraajeechi nia nümaa Maleiwa. Jalia jia suulia sülanüin jümüin tü münakat sulu'u tü ashajuushi nashajanainkat na nünüikimaajanakana Maleiwa, tü makat: Jiiraka'a jiakana mojutkana atüma nünüiki Maleiwa. Alü'ütsü süpüla sainkuuin jaa'in otta süpüla jaja'lajaainjanain. Süka jamüin, wanaa sümaa jüka'iya, taa'inreerü wane kasa keemasü ma'i. Ja'itairü aküjünüin jümüin jamüin ma'i tü sükuaippakat, nnojoleeria ne'e jünoujain, müsü tü ashajuushi. Je süchikijee keraain nünüiki Pablo, wanaa sümaa nujuittaain nümaa Bernabé sulu'ujee tü ekirajüleekat, süchuntünakalaka namüin sünain nale'ejüinjanain nachikua so'u tü süka'iyakat eemerawaa. Anteetkat soo'omüin wane semaana süpüla naashajaainjanain soo'omüin tü pütchikat namüin. Je sujutaapa tü jutkataakat, kojuya no'uluku na judíokana otta na kojutkana atüma chi Maleiwakai eekai nekerotshin sünainmüin tü akuaippa nakuaippakat na judíokana nümüin chi Maleiwakai. Oushikajaashii nüchiirua Pablo otta Bernabé. Je Pablo otta Bernabé, naashajaakalaka namaa süpüla nanoujamaatüinjanain nünain Jesús süpüla ayatüinjachin anamiain chi Maleiwakai namüin. Shiasa so'u süka'iya tü eemerawaakat, soo'omüin wane semaanakat, watta saalin wayuu sulu'ujeejatkalüirua süpüshua tü pueulokat Antioquía outkajaain süpüla aapajaa nünüiki chi Maleiwakai. Nayasa'a na judío manoujainsaliikana, achunjasü ma'i naa'in süka ne'rüin wainma wayuu jutkatüin sünain aapajaa. Mojukalaka nanüiki sümüin tü nüküjakat achiki Pablo, müshii naya: —Tü saashajaakat wayuwaatakat, sa'alain ne'e. Wayuu kaashajaarana ne'e, müshii naya nümüin sünain naa'ayataain ma'i naa'in süka tü nanüikikat. Je Pablo nümaa Bernabé, nasouktakalaka ni'ipajee sümaa nnojolüin mmotkain naa'in neema. Müshii naya namüin: —Jiayaaje nüchuntaaka wamüin chi Maleiwakai, jiakana judíokana, sünain jiainjanain waküjaa müin palajanale'eya nünüiki Maleiwa. Anaakalaka jia sünain ee'iyataa jukuaippa sünain jiyouktüin shia wamüin, sünain müin jia aka sukuaippa wayuu eekai nnojolüin süpülajatüin ee'iranajawaa aa'in süpüla eeinjatüin shia nümaa Maleiwa waneepia. Nayataainnapaja sa'a joo wojuntaaka anainmüin na gentilekana. Watüjaa aa'ulu sünain shiain kee'ireein naa'in chi Maleiwakai waa'inrüin shia, süka sümüin nünüiki tü nüshajitkat paala noo'opünaa chi O'tte'erüikai. Te'itaain pia maa aka saa'in wane luusa sümüin tü gentilekalüirua süpüla sütüjaainjatüin saa'u tü shiimüinkat süpüla piainjachin o'ttaain akajee tü wayuukolüirua sainküin tü mmakat süpüshua chamü'inre'eya saja'ttaapshimüin. Nayasa'a na gentilekana, naapapa joo tüü, talatüshii ma'i naya sünain namüin: —Anata'aleesaja nünüiki chi Maleiwakai. Je nanoujakalaka napüshua na eekai süpülajanatüjüle'inya ee'iranajawaa aa'in nütüma chi Maleiwakai süpüla eeinjanain naya nümaa waneepia. Ayu'rulaasü ma'i süpo'u tü nüchikikat chi Senyotkai sünain aküjünaa sulu'u süpüshua tia mmakat. Nayasa'a joo na judíokana manoujainsaliikana, nasakaain na jieyuu kojutkana atüma chi Maleiwakai sulu'u wayuuin, kojutshi atüma naya sulu'u nakuaippa otta tü tooloyuu miyo'uyuukalüirua sulu'u tü pueulokat süpüla müliaatüinjatüin joo naa'in Pablo otta Bernabé natümairua. Ajunajaanüshii naya natüma sulu'ujee tia mmakat. Je Pablo otta Bernabé, ojuittüshii naya sulu'ujee tia mmakat sünain no'otojooin tü mmakat sünainjee noo'ui nama'ichiki shiyaawase namüin. Nnojotsü wasirüitpain eekai manoujain, ale ne'e saa'in ne'e. O'unaajaa namüin sulu'umüin tü pueulokat Iconio. Je na wayuu eekai nanoujirüin cha'aya Antioquía, talatapüishii ma'i naya. Je chi Naa'inkai Maleiwa, katsüinshi ma'i nia naa'uirua süka eein nia namaa. Aluwataaushikana, capítulo 14. Cha'aya Iconio, Pablo nümaa Bernabé, ekerotshii naya sulu'u tü ekirajüleekat na judíokana, maa akaapü'ü nikerotawaipü'üin eepünaale naya. Je yala, naashajaakalaka nüchiki chi Senyotkai Jesús. Je sütümajee tü naashajaalakat, anoujasü kojuya wayuu, maa aka wayuu judío otta wayuu gentile. Nayasa'a na judío eekai nayouktüin süchiki tü anoujaakat, nashüküjüin na gentilekana noo'omüin na anoujashiikana shii'iree letüinjanain naya naa'in. Je sükajee tia, makatakalaka na piamashii aluwataaushikana yala so'u kojuya ka'i. Naaja'a wakuaippa nütüma chi Senyotkai, müshii naya sünain aküjaa sünain nnojolüin mmolüin naa'in. Je chi Senyotkai, sükajee naapüin pülaa namüin, nüpansaajüin ma'i tü namakat süchiki sünain anamiain nia sümüin wayuu. Eekalaka süpüla naa'inrüinjatüin nayakana nütüma tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain chi Maleiwakai otta tü kasa nütüjakat apüleerua niakai nümüiwa. Je tü wayuukolüirua kepiakat sulu'u tü pueulokat, akatajiraasü shiairua, waneeirua namaasü na judíokana otta waneeirua namaasü na aluwataaushikana. Nayasa'a joo na judíokana otta na gentilekana, pansaajiraasü nanüiki namaa na na'laülashiikana niki'iyata Pablo nümaa Bernabé süpüla müliainjanain naya nütüma otta na'ina'alüinjanain naya süka ipa. Je Pablo nümaa Bernabé, naapapa süchiki tüü, a'luwataashii naya chaa nakua sulu'umüin tü pueulokat Listra otta Derbe, sulu'u tü mmakat Licaonia otta sulu'umüin mma eekai sü'ütpünaain. Eejanale naya ayatüin sünain aküjaa nüchiki chi O'tte'erüikai. Je cha'aya Listra, eejachi wane wayuu masa'asai. Nnojoishi eeichin awarairaain süka matüjüli'inya nia jemeyulüiwa'aya. Je chi wayuukai, eejaittaa joyotüin aapaja'alüin tü naashajaalakat Pablo. Je Pablo, niirakaakalaka nümüin. Ni'rapa sünain naapüin naa'in sünain eein süpüla niiyajünüin. Nümakalaka nümüin sünain emetulüin nünüiki: —Tamaa, pu'tta süka puu'uipa'a. Niasa'a chi wayuukai, nütamaapünaakalaka sünain nuwatüin mmolu'ujee sünain nuwaralija'ale'einya. Nayasa'a na wayuu eejanakana yala, ne'rapa tü naa'inrakat Pablo, na'waatayaa namakalaka süka tü nanüikikat Licaóniakaje'ewatkat. Müshii naya: —Ashakatüsü tü wamaleiwasekalüirua wanainmüin sulu'u wayuukuaippalüin shiairua. Je Bernabé, niashi chi maleiwakai kanüliashi Zeus natüma. Otta Pablo, niashi chi maleiwa kanüliakai Hermes, süka niain aashajaain. Niasa joo chi sacerdote a'yataakai nümüin Zeus, chi maleiwayaa chajachikai ka'waajülein sü'ütpa'a tü so'ukot tü ipa sukulaatsotkat tü pueulokat. Nüntitkalaka paa'irua tooloyuu. Kanunnaajanasü süsii wunu'u so'ulu'umüin tü pueulokat süpüla nu'utajachin saa'in niakai namaa naanü wayuukana süpüla na'waajüinjanain na aluwataaushikana süka. Otta müshia Bernabé nümaa Pablo, nayaawataapa saa'u tü aa'inneekat namüin natüma na wayuukana, nasükülijaakalaka tü nashe'inkat shiyaawase sünain mojushin namüin tü naa'inrakat na wayuukana. Nekerotkalaka pasanainmüin nanain na wayuukana sünain na'waatüin: —Wayuuinnuaa, ¿jamüinjanakai jia jaa'inreekalaka tüü wamüin? Aashi wayuuyaain waya wanaa jümaa. Otta wayaya, shia wantaka apüla waküjainjatüin jümüin süchiki wane kasa anasü süpüla juu'ulaainjanain suulia a'waajaa kasa eekai müin aka tüü. Nnojotkat kasain anain apüla. Ju'wanajaainjatüirüin shia nüka chi Maleiwa kato'uchikai. Nia kakumajalaka tü sirumakat sümaa süpüshua tü kasa eekat chaa iipünaa, tü mmakat sümaa tü kasa eekat süpa'a, otta tü palaakat sümaa tü kasa eekat shiroku. Mayaainje paala nnojolüin nüta'ülüin Maleiwakai sukuaippa tü wayuukolüirua sünain saa'inrüin tü saa'inreekat eekai anain sümüin, nnojoitaapaja nia oo'ulaain suulia ee'iyataa sünain jaralin nia sükajee tü kasa anasü naa'inrakat waneepia. Nia a'ititka tü juyakat jaa'u, otta nia aapaka tü a'ttieekat jümüin juyapü. Je nia'aya aapaka jümüin tü jikakat waneepia süpüla emirainjanain jia otta talatüinjatüin jaa'in. Mayaainje naashajaain na aluwataaushikana tüü namüin na wayuukana, ayatshi'iya naya mache'eyaain suulia tü nanüikikat. Kapüleesü ma'i namüin nountüin nachiaain na wayuukana suulia no'utüin saa'in tü pa'akalüirua süpüla na'waajiain naya süka. Shiasa joo, nantapaatakalaka wane judíoinnua chejeechikua Antioquíajee tü chakat Pisidia otta Iconiojee, na anaa a'wanaje'erüleein naa'in na wayuukana noo'omüin Pablo nümaa Bernabé. Na'ina'atkalaka Pablo süka ipa je süka ouktayaain nia natüma naashin, najarattakalaka nia nojutüin anooipa'amüin suulia tü pueulokat. Shiasa mapa, nantapa na anoujashiikana, pasanainjaakalaka nia nachiki. Nütamaakalaka je nikerotkalaka nüchikua sulu'umüin tü pueulokat. Je waneemüin ka'ikat, nu'unakalaka yalajee nümaa Bernabé chaa nukua Derbemüin. Je süchikijee naküjain nüchiki chi O'tte'erüikai yala Derbe, eejanale'e nanoujirüin kojuya wayuu, ale'ejaashii naya nachikua Listramüin. Je yalajee, alatüshii naya Iconiopünaa otta Antioquíapünaa. Je yala sulu'u tü mmakalüirua, nakatsüinjain naa'in na anoujashiikana sünain namüin namüin: —Anashii müleka ayatüle jia waneepia süchiirua tü anoujaakat. Acheküshii we'rüinjatüin palajana wamüliala naa'ujee Cristo süpülapünaa chainjanain waya mapeena nümaa Maleiwakai eere nuluwataain. Je Pablo nümaa Bernabé, e'inaajaleeshiya wayuu süpüla laülawaa sulu'u wane'ewai sükua tü noutkajaaleekat na anoujashiikana. Je süchikijee naashajaain nümaa Maleiwakai noo'opünaa na anoujashiikana sünain naamajaain namaa, ne'itaain naya najapulu'u chi Senyotkai nanoujakai anain. Alatüin nayaja'a sulu'upünaa tü mmakat Pisidia. Antatataaleein joo naya sulu'umüin tü mmakat Panfilia. Je süchikijee naküjain nünüiki chi Maleiwakai sulu'u Perge, chakualiishii naya sulu'umüin tü pueulokat Atalia. Je yalajee, o'otooshii naya sulu'u anua chai nakua Antioquíamüin, tü pueulo eejanale'e ne'itaanüin paala najapulu'u chi Maleiwakai süpüla anainjatüin nakuaippa nütüma sünain tü a'yatawaakat, tü anuu nekeraajüitpain joolu'u. Je nantapa Antioquíamüin, noutkajaain na anoujashiikana chajanakana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya. Je naküjakalaka namüin süchiki süpüshua'ale'eya tü kasa naa'inrakat Maleiwakai nakajee nayakana, otta sünain jutatüin napüla wayuu eekai gentilein nütüma Maleiwakai süpüla sünoujainjatüin nünain yaa. Je Pablo nümaa Bernabé, makatüshii naya yala namaa na anoujashiikana so'u kojuya ka'i. Aluwataaushikana, capítulo 15. Su'unnaa ka'ikat tiairua, nantapaatakalaka wane wayuuirua chejeechikajana Judeajee, Antioquíamüin, sünain ekirajaa na anoujashiikana gentilekana: —Nnojotsü süpüla ju'ttaainjanain müleka nnojoliire ji'yote'erüin jüta, maa aka nikirajüin paala Moisés, namakalaka namüin. Je Pablo nümaa Bernabé, nayouktüin tü namakat na wayuukana süka nnojolüin lotüin tü nekirajakat anain naajüin. Je naa'ayajiraakalaka namaa je mapa ma'i natüma na anoujashiikana, naneekakalaka Pablo nümaa Bernabé otta no'uluku namaa süpüla o'unaa eemüin na aluwataaushikana otta na laülaayuushiikana chajanakana Jerusalén süpüla aashajawaa soo'opünaa müleka che'ojaale namüin na gentilekana tü akuaippaa o'yotoonaakat ata. Shiasa mapa, ajütünüshii naya nütüma na anoujashii chakana sulu'u outkajaaleekat cha'aya Antioquía. Je wanaa sümaa nalatüin sulu'upünaa tü mmakat Fenicia otta Samaria, naküjakalaka nachiki na gentilekana sünain noo'ulaain suulia tü nanoujapü'ükat anain süpüleerua nanoujain nünain chi Maleiwakai. Je talatüshii ma'i na anoujashiikana sütüma tü naapakat achiki. Je nantapa Pablo nümaa Bernabé Jerusalénmüin, okotchijooshii na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya namaa na aluwataaushikana otta na laülaayuushiikana sünain asakaa naya. Je naküjakalaka namüin süpüshua tü naa'inrakat Maleiwakai nakajee. Shiasa no'uluku na fariseo anoujainnapa'anakana, nasha'walaakalaka sünain namüin: —Che'ojaasü shi'yotoonüin nata na anoujashii gentilekana otta naluwataanüinjanain süpüla naa'inrüinjatüin tü kasa nuluwataakat anain Maleiwakai wapüleerua, tü nüshajakat Moisés. Shiasa'a na aluwataaushikana otta na laülaayuushiikana, noutkajaakalaka süpüla aashajawaa soo'opünaa tü akuaippaa nojuittitkat achiki na fariseokana soo'opünaa nakuaippajatü na anoujashii gentilekana. Süchikijee wainma naashajiraala, nütamaakalaka Pedro sünain nümüin: —Tawalayuwaa, jütüjaasha'nta aa'uchi taya ma'ainka so'u ma'a wane ka'i eetaairaja'a kojuya juya süchiiruamüin wanaa sümaa nüneeküin taya Maleiwakai ja'akajee süpüla aküjaa nüchiki chi O'tte'erüikai namüin na gentilekana süpüla nanoujainjanain yaa. Chi Maleiwakai atüjaakai saa'u saa'in wayuu, nütüjaa aa'uchii na gentilekana sünain nanoujainnapa'ain nünain. Müshijese'e naapüin chi Naa'inkai namüin makaainka naapüin nia wamüin süpüla natüjaanüin aa'u sünain nüchekalain naya süpüla anoujaa nünain. Nnojotsü kasain naatain alu'u naya nümüin Maleiwakai woulia. Wuleipa naa'inrua nütüma Maleiwakai suulia naainjala sükajee nanoula nünain, maa aka wayakana sükajee wanoula. Jamataalainjanakalaka süpüla jujuyaalüinjatüin naa'in Maleiwakai sünain jo'oteein wane akuaippaa naa'u na anoujashii gentilekana. Akuaippaakat tüü, nnojotsü wainküirüin süpüla wekeraajüin amaa wayakana judíokana. Ja'itakaja'a ne'e na watuushinuukana, nnojotsüsia ne'e nainküin süpüla nekeraajüin. Shiasa wayakana, wanoujain sünain wo'ttooshin nütüma chi Senyotkai Jesús süka anamiain ne'e nia wamüin. Akaajaa nayakana, müshii aka wakuaippa sünain o'tte'ennaa. Je sütümajee nünüiki Pedro, nako'ulaakalaka na wayuu eejanakana sünain tü outkajawaakat. Naapakalaka joo tü nüküjakat Bernabé otta Pablo süchiki tü kasa nii'iyatakat aka nüpülain Maleiwakai otta tü kasa nütüjakat apüleerua niakai nümüiwa, tü naa'inrakat Maleiwakai nakajee nayakana sa'aka tü gentilekalüirua. Je kettaapa tü naküjalakat, nüsouktakalaka Santiago sünain nümüin: —Tawalayuuinnua, jaapajapa tanüiki. Simón nüküjaitpa wamüin sünain jamüin nukuaippa Maleiwakai sünain tü palajatkat sükua nii'iyatüin sünain anamiain nia sümüin tü gentilekalüirua sünain naapaain so'uluku süpüla nüchooinjatüin. Antiraasü tüü sümaa tü namakat na nünüikimaajanakana Maleiwakai, eere nümüin wane no'uluku sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa. Müsü nünüiki chi Maleiwakai: Mapeena süchikijee tia, ale'ejeechi taya sünain taikkale'erüinjatüin süchikua tü a'waajüleekat natüma na nüikkayuukana David ojuchajaakana paala tüü. Meetka saa'in tatüma wane miichi eekai sujuttinnüin otta shiyalennüin süchikua'u. Te'itaweechi waneeshia nülüin David süpüla aluwatawaa, süpüla ayatüinjatüin tü aluwatawaakat süchikua'u nütüma maa aka paala sümaiwa, süpüla nachajaainjanain nüchiki Maleiwakai na waneeinnua wayuukana yaakana süpa'a mmakat süpüshua, napüshua na gentilekana eekai taneeküin süpüla tachooin, müshi chi Maleiwakai, chi atüje'erüichipakai saa'u joolu'u tü kasa nülü'üjakat achiki sulu'u naa'in chajeeichiki sümaiwa ma'i, tü anuu nümatüjülüinya. Müinjateerü tatüma mapeena, müshi sulu'u tü karalouktakat. Saa'in tamüin anasü müleka nnojorule we'itaain wane kasa mojushiinjatkat atüma nakuaippa sünain anoujaa na gentilekana ee'irataakana nünainmüin chi Maleiwakai. Shieesü waashajaaka namüin sünain noo'ulaainjanain suulia ekaa eküülü eekai shikiirain tü a'waajaakat su'uyaakua kasa amaleiwase'eyaasüka, otta suulia a'luwajirawaa nakuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo, otta suulia ekaa süsha mürülü maa aka shi'iruku tü eekai ouktüsüin sütüma aülawaa sümaa mayu'lujüin süsha. Anashi müleka nekerajüle sümaa tü na gentilekana suulia mojushiin tü nakuaippakat namüin na judíokana, süka nuluwataain Moisés sünain nnojolin saainjünajatüin kasa eekai müin aka tüü. Je tü nuluwataakat anain Moisés, eetüjülia paala sümaiwa sünain aküjünaa sulu'upünaa mmakat süpüshua sünain saashaje'ennüin sulu'u tü ekirajüleekat wayakana judíokana so'uwai tü ka'i weemeraakat o'u. Na aluwataaushikana otta na laülaayuushiikana namaa napüshua na anoujashiikana, anashiikalaka saa'in namüin naneeküinjanain wayuu na'akajee nayakana süpüla nüjütüinjanain chamüin Antioquíamüin nümaa Pablo otta Bernabé süpüla aküjaa süchiki tü akuaippa ne'itaakat nakuaippainjatka na anoujashii gentilekana. Naneekajaakalaka Judas chi Barsabás münakai otta Silas, wayuuinnua nemiyo'use na anoujashiikana. Je najütakalaka wane karaloukta namaa nayakana, müsü sünüiki yaa: Wayakana aluwataaushiikana je wayakana laülaayuushiikana juwalayuukana, wasaküin jia wawalayuu, jiakana gentilekana kepiakana cha'aya Antioquía je sulu'u süpüshua tü mmakat Siria otta Cilicia. Waapa achikichii na wayuu o'unakana yaajee yaa sünain eke'ejaa jaa'in otta sünain müin maa'inkai jikii sütüma tü nekirajakat anain. Je naya, nnojoliishii wajünalain. Müshiijese paa'inmüin waya wapüshua süka anashin saa'in wamüin wajütajanain wo'uluku jünainmüin namaa na wawalayuukana aishiikana ma'i wapüla, Bernabé otta Pablo. Na nnojoliikana aka'alirajüin nakuaippa suulia ouktaa sünainjee nukuaippa chi Wasenyotsekai Jesucristo. Anaakalaka wajütüin Judas otta Silas jünainmüin. Je nayakana, shiainjatü namaka jümüin süka nanüiki tü yaakalia ne'e washajüin. Shiasa ne'e süpüla sütsüinjanain naya tü washajakat jümüin. Anashiisü nümüin chi Naa'inkai Maleiwa otta wamüin wayakana nnojoliinjatüin wo'otüin jaa'u wane akuaippa nnojotkat ma'i ja'ijaain suulia tü wamüinjateetkat joolu'u. Maa aka nnojoliinjanain jiküin shi'iruku mürülü eekai su'utuushin aa'in süpüla a'waajiee su'uyaakua kasa amaleiwaseyaasükat. Otta nnojoliinjanain jiküin süsha tü mürütkalüirua maa'aya aka shi'iruku tü mürülü eekai ouktüin sütüma aülawaa. Otta nnojoliinjanain ju'luwajiraain jukuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo. Müleka jiisalajiraale suulia tüüirua, loteerü jukuaippa. Shiataaja'a ne'e, eeshi Maleiwakai jümaa. Shiasa süchikijee kettaapa napünaajüin, no'unakalaka chai nakua Antioquíamüin. Shiasa nantapa chamüin, noutkajaakalaka na anoujashii chajanakana süpüla naapüin tü karalouktakat namüin. Je naashaje'etpa shia na anoujashiikana, talatüsü ma'i naa'in saa'u tü amüliannaakat aa'in alü'üjinnakat yaa sulu'u. Je Judas otta Silas, süka wayuuin naya aippürüle wayuu süka nünüiki chi Maleiwakai, namüliatkalaka ma'i otta natütülüin ma'i naa'in na anoujashiikana süka wane pütchi kama'a ma'i. Je süchikijee eepa nakalia namaa, najütakalaka naya na anoujashiikana nachikua nanainmüin na kajünalakana paala naya. Müshii naya namüin: —Kasataleja anain jukuaippa nütüma Maleiwa wopulu'u. Niasa Silas, anakalaka nümüin makataa sulu'u Antioquía. Je Pablo otta Bernabé, makatüshi Antioquía. Je nayakana namaa waneeinnua, ayatshi'iya sünain ekirajaa otta aküjaa nüchiki chi Senyotkai cha'aya. Je kojuya ka'i süchikijee, nümakalaka Pablo nümüin Bernabé: —Joo'uya wanalaaiwa namüin na wawalayuukana naa'u Cristo cha'aya sulu'upünaa tü mmakalüirua eepünaajatüle waküjain paala nüchiki chi Senyotkai süpüla watüjaainjatüin saa'u nakuaippa nümaa Maleiwakai maa'ulu. Je Bernabé, kee'ireesü naa'in nümaainjachin Juan chi Marcos münakai. Je nümüin Pablo, nnojotsü anashiin süpüla namaainjachin Juan Marcos süka nüpünaainkain naya cha'aya sulu'u Panfilia sünain nuu'ulaajaainkain suulia a'yatawaa namaa. Eekalaka natüma wane mojujirawaa miyo'u sünainjee tia. Je nakatajiraakalaka sünainjee tia. Nu'unakalaka Bernabé nümaa Juan Marcos chain nukua Chipremüin süka anua. Je yaakaija'a Pablo aneeküin Silas süpüla nümawaa. Je süchikijee ne'itaanüin natüma na anoujashiikana najapulu'u chi Senyotkai süpüla anainjanain nakuaippa nütüma, ojuittüshii naya yalajee. Alatüshii naya sulu'upünaa tü mmakat Siria otta Cilicia sünain atütajaa na anoujashiikana cha'aya sulu'upünaawai tü noutkajaaleekalüirua. Aluwataaushikana, capítulo 16. Nantapaatakalaka Pablo nümaa Silas Derbemüin je yalajee Listramüin. Eejanale nantüin nünain wane wayuu anoujashi kanüliashi Timoteo, süchon wane jierü judío anoujasü otta chi nüshikai wayuu griego. Na anoujashiikana chajanakana Listra otta Iconio, anasü ma'i naashajaala nüchiki. Pablo, nümawee amüinchi Timoteo, akaisa ni'yote'erüin ata palajana süpüla nümaainjachin suulia mojushiijain namüin na judíokana tü akuaippaa nünainkat. Süka jamüin, napüshua na judío kepiakana cha'aya sulu'u tia mmakat, natüjaa aa'uchi chi nüshikai Timoteo sünain wayuuin griego. Müshijese nnojoliin ni'yotoonotüjülin ata Timoteo süka nnojolüin sukuaippain wayuu griego tia. Je sulu'upünaawai tü mmakalüirua eepünaale nalatüin naküja achiki namüin na anoujashii gentilekana tü akuaippaa anakat süpüla nekeraajaa amaa. Tü naapakat na aluwataaushiikana otta na laülaayuushiikana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya Jerusalén. Je sükatsüinraakalaja'a aka ma'i nanoula na anoujashiikana sulu'upünaa tü outkajaaleekalüirua sümaa nokojuyalaain ma'i ka'iwai. Je süka nüchiajaain naya chi Naa'inkai Maleiwa suulia nüküjainjanain tü pütchi nüchikimaajatkat Jesucristo sulu'u tü mmakat Asia, chapünaakalaka naya süpa'apünaa tü mmakat Frigia otta Galacia. Wanaa sümaa nantüin sünainmüin sot tü mmakat Misia, no'unayaakalejee aka sulu'umüin tü mmakat Bitinia, akatsa nüta'üleein nakuaippa chi Naa'inkai Maleiwa nünainjeejachikai Jesús. Je süka süta'ünnüitpain nakuaippa, lotokolaka naya süpa'apünaa Misia. Antüin naya sulu'umüin tü pueulokat Troas sotpa'amüin palaakat. Je yala, nii'iyataakalaka aa'in wane wayuu aipa'a nümüin Pablo. Niyalu'ushi wane wayuu cheje'ewai sulu'u tü mmakat Macedonia. Ni'rataalüin naa'in sha'watüin nü'ütpa'a sünain achuntaa kaalin nümüin: —Pülata Macedoniapünaa, pükaaliijaiwa waya. Je sükajee ni'riitpain Pablo tia, yapajaamaatakalaka waya süpüla o'unaa Macedoniamüin sünain watüjaashaatain ma'i saa'u sükajee tia, sünain neenajüin waya Maleiwakai chamüin cha'aya süpüla aküjaa namüin nüchiki chi O'tte'erüikai. Wo'otookalaka Troasjee sulu'u anua shirokupünaa palaakat. Lotüshii waya sünainmüin wane mma pasanain sünain palaakat kanüliasü Samotracia. Je watta'amüin, wantakalaka sulu'umüin tü pueulokat Neápolis. Je yalajee, alatüshii waya chamüin Filiposmüin, wane pueulo su'uluku tü mmakat aapaaushinkakat sütüma wayuu romano süpüla kepiainjatüin süpüshi sulu'u. Je shia yaletütchon ka'i yaa sulu'u tü mmakat Macedonia. Eesü wakalia yala sulu'u. Shiasa so'u tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, wo'unakalaka sünain awaraijawaa anooipa'amüin süchikijee sükulaasa tü pueulokat cha'aya sotpa'amüin tü süchikat sünain waliraja'alüin waa'inya aka sünain eein wane aashajawaa nümaa Maleiwakai natüma na judíokana. Je wantapa sünain, waikkaajaakalaka sünain aküjaa süchiki tü anoujaakat nünain Jesús sümüin waneeirua jieyuu eejatkalüirua outkajaain. Eejatkalaka waneesia na'aka kanüliasü Lidia, cheje'ewat Tiatira, oikot kuluulu anasü ma'i jepisii o'ulu. Je shia, kojutshi Maleiwakai sütüma, saapajakalaka ma'i tü aküjalaakat. Je Maleiwakai, nütanalakalaka saa'in süpüla kache'ejüinjatüin süpüla tü nüküjalakat Pablo. Sünoujakalaka. Je süchikijee, woutiisakalaka shia süma'ale'eya süpüshua süpüshi. Je süchikijee, seenajaakalaka waya shipialu'umüin sümaa sümüin wamüin: —Maa aka jütüjaainpain taa'u sünain shiimüin tanoujasüin nünain chi Senyotkai, anashi müleka chamüinre jia keemajüleein tepialu'u. Je waapaakalaja'aka sünüiki. Shiasa so'u wane ka'i sünain chainjanain waya eere tü aashajaaleekat nümaa Maleiwa, wantiraakalaka sümaa wane wayuu piyuuna kaseyuusü. Oo'ulaküt süka tü süseyuukat. Tü anuu akanajülü ma'i neerü namüin na sülaamainkana sükajee tü oo'ulakaakat. Shiasa tü wayuukat wachiiruaku'u wamüsü wayakana nümaa Pablo sünain su'waanajaaku'u sümüin sünain aküjaa wachiki: —Wayuukana naa, a'yataashii nümüin chi Maleiwa Miyo'ushikai ma'i suulia tü waneeirua eekai eein. Naa, anaa aküjain jümüin süchiki tü süpüno'ukat tü o'ttawaakat suulia müliaa saa'u jaainjala. Kojuya ka'i sümaku'u sümüin tü pütchikat. Shiasa yüttapa naa'in Pablo sütüma tü shikiisekat, nuuyanajaakalaka sümaa nümüin sümüin tü süseyuukat: —Saa'u nünülia Jesucristo, tamüsü paala pia. Pujuitta suulia tü jintutkat. Shiasa süchikijeechon nümüin sümüin, sujuittakalaka suulia. Shiasa na sülaamainkana tü wayuukat, ne'rüin sünain nnojolüitpain süpüla nakanajüinjanain neerü sükajee shiakat. Nata'ülitka Pablo otta Silas, no'unitkalaka naya chamüin süpa'amüin pülaasakat nama'anamüin na laülaayuukana otta na akumajüliikana sükuaippa kasa sünain maa namüin: —Judíokana naa, neiwaajaain tü wayuukolüirua yaa sulu'u tü woumainkat sünain nekirajüin sünain akuaippaa nnojotkat achekünüin wapüleerua sünain waa'inrüinjatüin wayakana romanokana. Shiasa na wayuukana eejanakana nama'ale'eya na sülaamainkana tü wayuukat, napashajaakalaka Pablo je Silas. Shiasa na akumajüliikana sükuaippa kasa, naluwataakalaka sünain saakatünüin tü nashe'inkat süpüla na'yaajünüinjanain süka wunu'u. Shiasa süchikijee nayounjünüin, nekerotinnakalaka sulu'umüin tü püreesaapüleekat sümaa sümünüin nümüin chi kaatsetpü'ükai: —Pikerotira na wayuukana sümaa pi'rajüinjatüin ma'i naa'u. Je chi kaatsetpü'ükai, naa'inrüin tü yaawalajaa nikerotirüin naya sümaa ni'itaain naya cha'aya shiinalu'umüin ma'i tü püreesaapüleekat sümaa suu'uttinnüin nasa'a süttirulu'upünaa wane wunu'u süpülajana püreesa suulia isajüin. Je süse'eru'upünaa aikat, Pablo nümaa Silas, aashajaashi nümaa Maleiwakai sümaa nee'irajüin nümüin. Je na waneeinnua püreesashiikana naapajüin tia. Shiasa sükutkaja'alaa sümakalaka tü mmakat sümaa süne'etirüin ma'i tü süsa'akat tü püreesaapüleekat, sujutajaakalaka tü so'ukolüirua süpüshua je sujunuujaakalaka tü kaleenakalüirua noulia na püreesashiikana napüshua. Je nüchijiraakalaka chi kaatsetpü'ükai. Shiasa wanaa sümaa niirakaain sümüin tü so'ukolüirua tü püreesaapüleekat jutajutalüin, niyu'tkalaka nüchajaruutse süpüla nu'uniraainjachin naa'in süka isayaain na püreesashiikana naashin. Nu'waatakalaka Pablo nümüin: —Nnojo pu'uniraain paa'in. Ana'aya waya wapüshua, nnojoishii waya isain. Shiasa chi kaatsetpü'ükai, nüsaajitkalaka siko'u anakiajatü napüleerua sünain ekeroloo. Ekerotshi sünain nuwataain ma'i. Kutkutta'atshi ne'e süka mmolüin nia. Nu'ttakalaka nuu'uleepüshimüin Pablo je Silas shiyaawase kojutüin naya nütüma. Niyu'tkalaka naya anooipa'amüin sünain nüsakirüin naya: —Wayuuinnua, ¿kasa anaka süpüla taa'inrüin süpüla to'ttaainjachin? Asouktüshi naya nümüin: —Pünouja nünain chi Senyotkai Jesús pu'tte'ennaiwa nütüma. Meenaya na eekana pümaa pipialu'u müleka nanoujale, o'tte'enneena. Shiasa naashajaakalaka nümüin otta namüin napüshua na eekana nümaa nipialu'u nüchiki chi Senyotkai, nanoujakalaka. Shiasa chi kaatsetpü'ükai so'ule'eya aikat tia, nu'lojoka'a tü nalio'ukat. Woutiisaleekalaka nia namaa napüshua na eekana nümaa nipialu'u. Nümaashi Pablo je Silas nipialu'umüin. Nikitkalaka naya. Je talatsü ma'i naa'in chi kaatsetpü'ükai otta na eekana nümaa nipialu'u süka nanoujainapain nünain Maleiwakai. Shiasa watta'amüin watta'a maalü, na akumajüliikana sukuaippa kasa najütakalaka waneeirua pulusiiya nünainmüin chi kaatsetpü'ükai süpüla nüjütüinjachin nüchiki Pablo otta Silas. Je chi kaatsetpü'ükai nümakalaka nümüin Pablo: —Na akumajüliikana sukuaippa kasa, najütira achikichii jia eekanaja'aka süpüla ju'unüin süka anakat akuaippa. Je Pablo nümakalaka namüin na pulusiiyakana: —Wayakana, wayuu romanoshii apashii. Na'yaajirüin waya su'upala wainma wayuu sümaa nnojolin wekeraajünüin akuaippa palajana müleka kaainjarashiire waya. Je nekerotirüin waya sulu'u tü püreesaapüleekat süchikijee. Je joolu'u, najütiree achikichii waya sümaa nnojolüin jaralüin atüjaain waa'u. Nnojottaa süpüla tia. Anashii müleka nantüle nayakana sünain ajütaa wachiki. Je na pulusiiyakana, naküjakalaka tü namüin na akumajüliikana sukuaippa kasa. Je mmotkalaka naya süka naapüin nachiki Pablo nümaa Silas sünain wayuuin naya romano apashii. Süka jamüin, nnojotsü aapünüin sünain shi'yaajünüinjatüin wane wayuu romano sünain nnojolüin shikeraajünüin akuaippa palajana. No'unakalaka na akumajüliikana sukuaippa kasa sünain achuntaa süpüla jali'einjanain naya naa'in Pablo je Silas. Najütakalaka nachiki sümaa nachuntüin namüin süpüla nojuittüinjanain sulu'ujee tü mmakat. Je nojuittapa Pablo nümaa Silas sulu'ujee tü püreesaapüleekat, no'unakalaka shipialamüin Lidia. Je süchikijee ne'rüin na anoujashiikana otta nachecherüin naa'in, no'unakalaka yalajee. Aluwataaushikana 17. Je sünain tü waraittaa naa'inkat Pablo nümaa Silas, alatüshii naya sulu'upünaa tü pueulokalüirua Anfípolis otta Apolonia. Je yala süchikijee, antüshii naya sulu'umüin tü pueulokat Tesalónica eejatüle napüla wane ekirajülee na judíokana. Je Pablo, maa aka tü nukuaippapü'ükat waneepia, o'unüshi nia sulu'umüin tü ekirajüleekat. Je so'uwai tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, aashajaajiraawaishi nia namaa na judíokana so'u apünüin semaana. Nüküjain namüin jamalu'ulüin tü sümakat tü karalouktakat nüchikimaajatkat Maleiwa noo'opünaa Cristo chi nüneekajalakai Maleiwa, otta sünain pansaain ma'i sütüma sünain müliainjachin nia, nu'utünajachin aa'in otta nüso'iraainjachin aa'in süchikijee. Müshi nia namüin: —Chi wayuu Jesús taküjakai achiki jümüin, nia chi nüneekajalakai Maleiwa. Eekalaka anoujain no'uluku na judíokana sünain na'atale'einya nümaa Pablo otta Silas. Je eesü anoujaa kojuya tü wayuu griegokat, wayuu kojutukat atüma Maleiwakai, otta kojuya jieyuu anoujasü süchoin wayuu anapüisü. Nayasa'a na judío eekai manoujain achunjasü naa'in sütümajee ne'rüin wainma wayuu sünain anoujaa. Nakotchijaakalaka nanainmüin wane wayuuinnua tü wayuu warai müsükat ne'e süchirakat mmapa'a. Shiasa naainjala, nashükütkalaka saa'in tü wayuukolüirua sulu'ujatkat tü pueulokat. Nashutakalaka saa'u nipia Jasón sünain achajawaa nüchiki Pablo nümaa Silas, shii'iree nayu'leein naya shi'ipamüin tü wayuukolüirua. Shiasa süka nnojolüin nantüin nanain yala, niakalaka nasirüin Jasón namaa no'uluku na anoujashiikana sünain nantirüin naya nanainmüin na laülaayuukana sulu'u tü pueulokat. Nantirüin naya sünain namüin nekiiseru'u: —Wayuukana na, amoujashii sukuaippa wayuukat sainküin mmakat süpüshua. Je joolu'u, antüshii naya yaamüin süpüla müinjanain waya natümaya. Je Jasón, nüntirüin naya nipialu'umüinyaasa napüshua nayakana. Je ramüinre tü naluwataakat anain chi romano laülaashikai saa'u mmakat süpüshua, chi Césarkai, eetaalain naashin wane aluwataai saa'u wayuu kanüliashi Jesús. Shiasa tü wayuukolüirua otta na laülaayuukana naapapa tüü, mojushiijaasü namüin süchiki tü naa'inrakat otta aashichijaashii sütüma. Je saa'u napütüin neerü napüla na laülaayuukana, su'uyaawaa naapüin nanüiki namüin sünain nnojoleerüin sülatüin süchikua tü alatakat paala, ajütüna achikichii naya. Nayasa na anoujashiikana, najütamaatüin aipa'achiru'ujee Pablo nümaa Silas chamüin cha'aya Bereamüin. Nantapa Bereamüin, o'unüshii naya sulu'umüin tü ekirajüleekat na judíokana. Je yala, aküjashii naya tü nünüikikat Maleiwa. Je na judío yalajanakana wayuu naya, anashii atüjashii akouktiraa pütchi. Nnojoliishii müin aka naa'in na Tesalónicaje'ewaliikana. Kapülakalaka naa'in naapüin tü pütchikat. Naashaje'erawalüin waneepia tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa süpüla natüjaainjatüin saa'u müleka müle'eya tü nümakat namüin. Eetaalaja'aya kojuya no'uluku nayakana anoujain. Kojuya no'uluku na wayuu griegokana'aya anoujaka, maa aka aa'inka chira wayuu toolo otta türa wayuu jierü jieyuu süchoin wayuu anapüisü. Nayasa joo na judío Tesalónicaje'ewaliikana, natüjaapa naa'u Pablo sünain chain nüküjain süchiki tü nünüikikat Maleiwa sulu'u tü pueulokat Berea, o'unüshii naya chamüin sünain nashüküjüin tü wayuukolüirua chajatkat sulu'u tü pueulokat noo'omüin Pablo. Otta na anoujashiikana, najütamaatüin Pablo palaairukumüin. Je Silas nümaa Timoteo, makatüshii yala Berea. Je na o'unakana nu'uyaajanain Pablo, wattashii nümaa sulu'umüin tü pueulokat Atenas. Je yalajee jale'ejüshii naya sümaa nünüiki Pablo nümüin Silas otta Timoteo sünain nantiraamaatüinjanain nümaa maalü. Sünain chain Pablo Atenas a'atapajüin Silas otta Timoteo, mojushiisü nümüin tü joulüin su'uyaakuaya kasa maleiwayaakat atüma sainküinpünaa tü pueulokat. Mayaainje aashajiraawalin nia sulu'u tü ekirajaaleekat namaa na judíokana otta namaa na wayuu griegokana eekai kojutüin atüma chi Maleiwakai, maa akaapü'ü nütüma waneepia, mataaja'a nia cha'aya pülaasüpa'a sümaa türa eekai süntüin yalamüin, aashajiraashii waneepia. Mataaja'a no'uluku na wayuu ekirajakana sünain tü nikirajakat anain na wayuu kanüliakana epicúreos otta na kanüliakana estoicos. Pe'ipoloojiraawaishii naya nümaa süka nanüiki, müsü nanüiki waneeirua: —¿Kasakai naashajaaka achiki chi koyoroloikai? Otta waneeinnua müshii: —Süchikimaajachi maleiwairua naata, kamaleiwaseshii. Müshii naya süka nüküjain Pablo süchiki tü pütchi anasükat nüchiki Jesús otta süchiki tü oso'irawaakat aa'in. Niasa niakai natüma, no'unitkalaka nia nünainmüin na laülaayuukana sulu'u tü pueulokat sulu'umüin tü noutkajaaleekat tü kanüliakat Areópago. Eeinjachire nia apansaajünüin soo'opünaa tü naashajaakat achiki. Asakinnüshija'a nia sünain nümünüin amüin: —Püküja wamüin kasain wayuu ekirajaa jeket tü püntitkat wanainmüin. Tü paashajaain wamüin süchiki wane kasa waneejetü ma'i, watüjawee aa'ulu jamalu'ulüin. Napüshua na wayuu nepiajanakana sulu'u Atenas otta na wayuu naatajanakana kepiakana yaa sulu'u, aapajeeshii otta aashajaweeshii ma'i waneepia süchiki türa kasa eekai jeketüin ma'i. Niasa Pablo, nülatakalaka pasanainmüin süpüla aashajawaa sümüin tü wayuukolüirua eejatkat sulu'u tü kanüliakat Areópago, müshi nia namüin: —Wayuuinnua yaaje'ewaliikana sulu'u Atenas, sünainjee süpüshua tü te'rakat, wayuu jia kojuta atümachii ma'i tü jümaleiwasekalüirua. Süka jamüin, sünain tanalaja'alüin tü ju'waajülekalüirua tü jümaleiwasekalüirua, tanta aa'inrü yala wane ashajuushi sünain wane ipa eere jaapüin kasa sümüin tü jümaleiwasekalüirua. Müsü mayaa: “Nümüinjatü chi Maleiwa me'raajuukai”. Ajaa, chi Maleiwa ju'waajakai sünain nnojolin ji'raajüin nia, nia taashajaainjachika'aya achiki jümüin joolu'u. Chi Maleiwa kakumalakai tü sirumakat sümaa süpüshua tü kasa eekat chaa iipünaa, tü mmakat sümaa tü kasa eekat süpa'a, otta tü palaakat sümaa tü kasa eekat shiroku, nia laülaashika'aya saa'uirua. Nnojoishi nia kepiain sulu'u miichi saainjanainkat wayuu süpüla a'waajiaain nia. Nnojotsü kasain cho'ojaain nümüin süpüla jaralinjatüin wayuu joolu'u akaaliijüinjachin nia. Nia aapaka'aya wamüin kataa o'u. Nia aapaka'aya tü jouktai wasanatkat aka waa'in otta kasakat süpüshua. Nünainjee waneeshia wayuu naainjüin tü wayuukolüirua süpüshua tü wattakat saalin shi'ipapa'a sainküin mmakat süpüla eeinjatüin shia süpa'a. Süpülapünaa naainjüin shia, ni'itaatüjülia süka'iya otta tü shipiapalainjatkat. Nükumajüin shia Maleiwakai süpüla süchajaainjachin nüchiki. Kama'ache süntüle nünain müleka süchajaale ma'i nüchiki. “Nnojoishijasa wattain Maleiwakai woulia wane'ewai wakua”, müsü wane pütchi. Süka jamüin, nünain Maleiwakai kato'uchii waya, waraittüshii waya otta wayuushii waya. Müsü nanüiki waneeirua no'uluku na jüpüshi atüjashiikana: “Nüpüshi waya chi Maleiwakai”. Sünain nüpüshin waya Maleiwakai, nükumajala waya. Nnojoliija'a waya süpüla we'itaainjachin nia sünain mataalain aka nia saa'in su'uyaakua kasa eekai shiyuujalain wayuu shikiiru'ujee ne'e, türa eekai saainjuushin süka ooro, pülaata otta ipa. Nnojotsü kasalajünapü'üin sümüin wayuu nütüma Maleiwa tü matüjüinwaakat naa'u. Alu'ujasa joolu'u, nuluwataain sümüin wayuukat süpüshua otta süpa'a mmakat süpüshua'aya sünain suu'ulaainjatüin suulia saainjala otta sünoujainjatüin nünain. Süka jamüin, Maleiwakai ni'itaain wane ka'i nikeraajüinjatkat o'u sukuaippa tü wayuukolüirua süpüshua süka wane sukuaippa pansaasü. Nikeraajüinjatü nükajee wane wayuu ni'itaala süpüla. Nii'iyatüin sümüin wayuukot süpüshua sükajee nüso'ire'erüin naa'in sünain shiimüin niain ni'itaalain. Je no'uluku na eejanakana, naapapa süchiki tü oso'irawaakat aa'in, neme'erainpalashi Pablo. Otta waneeirua, müshii ne'e: —Jüjapajeeria taa türa so'uweena wane ka'i. Nu'unakalaka Pablo nama'anajee. Nayasa waneeinnua, ache'inraashii nümaa otta nanoujakalaka nünain Jesús. Je na'aka na anoujakana, eejachi Dionisio, wane no'uluku na laülaayuu sulujunakana tü kanüliakat Areópago, otta eejatü wane jierü kanüliasü Dámaris, otta waneeirua soo'omüin. Aluwataaushikana, capítulo 18. Je süchikijee tüü, ojuittüshi Pablo Atenasjee. O'unüin nia chamüin sulu'umüin tü pueulokat Corinto. Je yala, antiraashi nia nümaa wane wayuu judío kanüliashi Aquila. Je nia nümaiwa cheje'ewali sulu'ujee tü mmakat Ponto. Je Aquila sümaa tü nu'wayuusekat kanüliasü Priscila, palit ka'i paala, antüshii naya sulu'ujee tü mmakat Italia, eejanale naya ojuittinnüin sütümajee tü kasa nuluwataakat anain Claudio, chi laülaashikai saa'u mma süpüshua. Nuluwataain sünain nujuittinnainjachin süpüshua tü wayuu judíokalüirua sulu'ujee Roma. Je Pablo, o'unüshi sünain awaraijawaa naa'uirua. Shiasa süka müin aka ne'e tü na'yataainkat tü ni'yataainkat, tü aainjülüükat loona ojotonnakat süpüla miichin, makatakalaka nia yala namaa sünain ni'yataajiraain namaa. Je süka'liyo'uluwai tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, Pablo o'unawaishi sulu'umüin tü ekirajüleekat na judíokana, eere nia sünain aashajirawain nüchiki Jesús sümaa tü judíokalüirua otta tü griegokalüirua shii'iree sünoujeein tü nümakat. Shiasa nüntapa Silas otta Timoteo chejeechiki Macedoniajee, o'ttüshi Pablo sünain aküjaa waneepia süchiki tü nünüikikat Maleiwa. Nüküjain sümüin tü judíokalüirua tü nütüjaakat aa'u noo'opünaa Jesús sünain niain chi nüneekajalakai Maleiwa. Je nayakana, achecheraashii nuulia otta mojusü nanüiki nümüin. Niasa Pablo, no'otojooin nüshe'in su'uyaawain niyu'laain noulia otta nümakalaka namüin: —Jüsirajiraaja'a jümata jukuaippa müleka amülo'ire jaa'in. Nnojoishija'a tayaichipain kasirüin jia süka jiyouktüin tamüin tü nüchikikat Cristo taküjakat jümüin. Yaajee joolu'u, o'uneechi taya nanainmüin na gentilekana. Ojuittaashi nia sulu'ujee tü ekirajüleekat. O'unüshi nipialu'umüin wane wayuu kanüliashi Ticio Justo, kojut atüma chi Maleiwakai. Otta kepiashi nia sü'ütpa'a tü ekirajüleekat. Otta Crispo, wane sülaülashi tü ekirajüleekat, anoujashi nünain chi Senyotkai süma'ale'eya süpüshua tü eekat nümaa nipialu'u. Aka'aya kojuya na corintoje'ewaliikana, anoujashii sünain woutiisale'einya naya naapapa tü pütchikat nüküjakat Pablo namüin. Shiasa so'u wane ai, Pablo ni'rataalain naa'in chi Senyotkai sa'wai sünain nümüin nümüin: —Nnojo piyo'ujaain. Ayata pia sünain aküjaa tü pütchikat. Nnojo piyü'ülaain, süka jamüin, eeshi taya pümaa otta nnojoleerü jaralüin jamüin atüma pia. Yaa sulu'u tü pueulokat, wainmayülia wayuu to'tte'erajatkat. Makatakalaka Pablo yala Corinto süpüla wane juya shiatapünaamüin sünain ekirajaa na wayuukana sünain tü nünüikikat Maleiwa. Shiasa naainjala na judíokana wanaa sümaa niain Galión laülaain sulu'u tü mmakat Acaya, oonoojiraashi naya nikiirajee Pablo. No'unitkalaka nia laülaapialu'umüin eere nukumajüin Galión sukuaippa wayuu. Nümakalaka nümüin chi laülaashikai: —Wayuukai chii, nikirajaalüin tü wayuukolüirua shii'iree kojutüin Maleiwakai sütüma sulu'u wane akuaippa naata suulia tü aluwataanakat anain waya. Nnojolüiwa'aya nüsouktüin Pablo, nümakalaka Galión sümüin tü judíokalüirua: —Müleka nnojoireje nikeraajüin tü waluwataakat anain wayakana romanokana, otta müleka naa'inrüle wane kasa eeka mojuin ma'i makat aka o'utaa wayuwaain, taapajüinje'eya süpüshua tü jünüikikat jiakana judíokana. Akaajasa süka jülü'üjiraain süchiirua tü pütchi ekirajünakat, süchiirua anülie otta süchiirua tü aluwataanakat anain jiakana judíokana, nnojoija'a taya o'ttajachin sünain süpüla takumajüinjatüin sukuaippa. Jukumaja ne'e sukuaippa jiakana. Je Galión, nüjünaakalaka naya yalajee. Nayasa napüshua na wayuu nnojoliikana judíoin, napashajaakalaka Sóstenes, wane laülaashi sulu'u tü ekirajüleekat. Natünain nia yala'aya nu'upala Galión. Otta nnojotsü kasajatüin nümüin Galión tü naa'inrakat nüka. Je eesü nükalia Pablo makatüin paala yala sulu'u tü pueulokat Corinto. Je mapa, aküjashi süchiki o'unaa namüin na anoujashiikana. Niakai nümaa Aquila otta Priscila, o'unüshii sulu'u anua chai nakua sulu'umüin tü mmakat Siria. Nnojolüiwa'aya nu'unüin noojirüin Pablo tü nikiikat cha'aya sulu'u tü pueulokat Cencrea, süka jamüin, naapüin nünüiki paala nümüin Maleiwakai sünain nümüin: “Müinjateerü tatüma wane kasa pümüin”. Je joolu'u, noojirüin shia su'uyaawa nikeraajüitpain tü nümakat paala nümüin Maleiwakai. Je nantapa sulu'umüin tü pueulokat Éfeso, e'ipünaanüshi Aquila sümaa Priscila nütüma Pablo yala süpüla makatüinjanain. Je niakai, o'unüshi sulu'umüin tü ekirajüleekat eejachire nia aashajaajiraain sümaa tü wayuu judíokalüirua outkajaakat yala sulu'u. Je na wayuukana, a'alijinnayaashi Pablo natüma shii'iree yaleein paala nia namaa süpüla kojuya ka'i. Je niakai, niyoukta püchiküt, o'unüshi nama'anajee sünain nümüin namüin: —Müleka nücheküle Maleiwakai, ale'ejeechi taa taya tachikua sünain awaraijawaa jaa'u. Je süchikijee, o'otowaaja'a nümüin Pablo sulu'u anua, o'unüshi niaja'a yalajee Éfesojee. Je nüntapa Cesareamüin, o'unüshi Jerusalénmüin sünain awaraijawaa naa'u na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekat cha'aya. Je yalajee, o'unüshi nia Antioquíamüin. Je kojuya ka'i süchikijee, o'unüshi nia nüchikua sünain alataa sulu'upünaa wane'ewai sukua tü pueulokalüirua sulu'ukat tü mmakat Galacia otta Frigia. Alatapünaawaishi nia sünain atütajaa naa'in na anoujashiikana sulu'ujanakana tü mmakalüirua. Je su'unnaa ka'ikat tiairua, antüshi Éfesomüin wane wayuu judío kanüliashi Apolos. Je nia wayuu cheje'ewai sulu'u tü pueulokat Alejandría. Wayuu nia atüjashi ma'i aashajawaa otta e'raajashantashi tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa. E'iküshi nia sünain tü wopu nünainjeejatkat chi Senyotkai. Aashajaashi nia sulu'u wane yaletaataa aa'in sünain ekirajaa sulu'u wane sukuaippa lotüsü ma'i süpüshua'aya tü nütüjaakat aa'u noo'opünaa Jesús. Mayaainje shiain ne'e nütüjaain aa'u, tü nikirajakat anain Juan wanaa sümaa nuwoutisaajüin wayuu süpüla ayaawajawaa suulia saainjala. Apolos, aashajaashi sümaa yalayalaa aa'in sulu'u tü ekirajüleekat na judíokana. Shiasa naapapa Aquila sümaa Priscila tü nikirajakat anain, nakatalüin nia nümüiwa süpüla naküjain süchiki nümüin tü kasa nnojoliyütkalia nütüjaain aa'u soo'opünaa tü wopu ni'itaakat Maleiwa süpüleerua wayuu. Je nüküjapa Apolos süchiki o'unaa'inree sulu'umüin tü mmakat Acaya, na anoujashiikana namüshi nia sünain anain namüin tü kee'ireekat naa'in. Nashajakalaka wane karaloukta namüin na anoujashii chakana cha'aya süpüla kapülainjachin nia naa'inrua nüntapa nanainmüin. Je nüntapa Acayamüin, nükaaliijain ma'i na anoujashiikana, na ainkakana anoujaa, sükajee anamiain Maleiwakai namüin. Je süka wane nünüiki kaa'usü ma'i, we'ipoloojiraashi nia sümaa tü judíokalüirua su'upala süpüshua tü wayuukalüirua. Je shiairua nnojotsü eejiraain nümaa süka nii'iyatüin ma'i sümüinrua tü kasa nnojotkat jamüinjatüin oo'opünaa sünüiki. Otta sükajee tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa, nii'iyatüin sümüin süpüshua'airua sünain nia'inya Jesús chi nüneekajalakai Maleiwa. Aluwataaushikana, capítulo 19. Wanaa sümaa chain Apolos sulu'u Corinto, chashi Pablo alatüin sulu'upünaa tü pueulokalüirua sülatiralu'upünaakat tü uuchikalüirua. Antatataalain nia süchikijee Éfesomüin. Je yala, nünta anainchi wane anoujashii. Je Pablo, nüsakirüin naya: —¿Antüshi chi Naa'inkai Maleiwa sulu'u jaa'in wanaa sümaa jikerolüin sünain anoujaa? Je nasouktakalaka nümüin: —Eeyaa ne'e waapüin nüchiki chi Naa'inkai Maleiwa sünain eein nia. Nüsakitkalaka naya Pablo nüchikua: —¿Kasasa ekirajünaka anain jia wanaa sümaa juwoutisaajünüin? Asouktüshi nayakana nümüin: —Sünain tü nikirajakat anain Juan wanaa sümaa nuwoutisaajüin wayuu. Nümakalaka Pablo namüin: —Aa, shiimüin. Juan nuwoutisaajüin wayuu süpüla ayaawajawaa suulia saainjala sümaa nümüin sümüin sünain sünoujainjatüin nünain chi eweeteechikai mapa nüchiiruajee. Sünain naashajaain nüchiki chi eweeteechikai nüchiiruajee, nia naashajaaka achiki Jesús. Niakalaka sünoujainjachin anain wayuu. Je naapapa tüü, awoutisaajüshii naya saa'u nünülia chi Senyotkai Jesús. Je ni'itaapa najapü Pablo naa'uirua, antüshi chi Naa'inkai Maleiwa sulu'umüin naa'inrua nayakana. Naashajaakalaka pütchi naatajatü sünain naküjale'einya nünüiki Maleiwakai. Eeshii na wayuukana maa aka poloo piammüin napüshua. Eeshi Pablo yunnatüin süpüla apünüin kashi sulu'umüin tü ekirajüleekat na judíokana, eejachire nia aashajaajiraain sümaa tü wayuukolüirua sünain meimmolüin naa'in soo'opünaa tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa shii'ire'eya sünoujain tü nümakat. Nayasa waneeinnua sütümajee iche'in ma'i naa'inrua, nnojoishii anoujeein shia eeka ne'e mojuin nanüiki sümüin tü wopu nünainjeejatkat Jesús süpüla tü wayuu outkajaasükalüirua yala. Je Pablo, akatalaashi noulia na anoujashiikana sulu'umüin tü nikirajülekat Tiranno. Nnojoipa Tiranno sünain ekirajaa, ekerolowaishi Pablo namaa na anoujashiikana sulu'umüin tü ekirajüleekat. Je yala süpüla ka'ikat süpüshua, aashajiraawaishi nia sümaa wayuu. Eeshi nia maa aka piama juya sünain naa'inrüin tia. Je sükajee tia, tü wayuukolüirua süpüshua'aya yalakat kepiain sulu'u tü mmakat Asia, makat aka judío otta nnojotkat judíoin, saapüin tü nüchikikat chi Senyotkai Jesús. Je nükajee Pablo naa'inrüin Maleiwakai watta saalin kasa nütüjakat apüleerua nümüiwa. Alü'üjünüsüjase'e sünainmüin tü ayuuisükalüirua süpüshi nüshe'inpala Pablo nünainpü'ükat süpüla a'yatawaa otta wane nüpainyeetseirua. Je sükajee tüü, tü ayuuisükalüirua anasü otta ojuittaasü yolujaa süle'eru'ujee tü kale'eru'usükalüirua yolujaa sütüma tia. Shiasa naainjala wane judíoirua, waraittawaishi sünain ayujaa yolujaa süle'eru'ujee wayuu, noo'ulaküin joolu'u nachuunajüin nünülia chi Senyotkai Jesús sünain tü ayu'laakat. Müshii naya sümüin tü yolujaakat: —Saa'u nünülia Jesús chi nüküjakai achiki Pablo, tamüsü pia sünain pujuittüinjatüin. Otta no'uluku na a'yataakana sümaa tüü, wane akaratshii wayuu nüchoin wane wayuu judío kanüliashi Esceva. Je chi wayuukai wane laülaashi na'akajee na sacerdote judíokana. Shiasa so'u wane ka'i, nantiraakalaka nümaa wane wayuu kale'eru'ushi yolujaa, chi anii nayu'lüinjachin ale'eru'ujee yolujaa süka nünülia Jesús naajüin. Shiasa süsouktakalaka tü yolujaakat nüle'eru'ujee namüin: —Te'raajüin Jesús, tatüjaa aa'uchi jaralin Pablo. ¿Jaraliija'a joo jiakana? —müshi nia namüin sünain nuwanaaja'ale'einya noo'omüinrua. Awataashijese'e nia noo'omüinrua sünain nükanajüin nayairua. Müliaajüshii ma'i naya nütüma. Awatawaain müshi mashe'inyuule sümaa nalio'u nütüma yalajee sulu'ujee türa miichikat. Süpüshua tü wayuu yalajatkat kepiain sulu'u Éfeso, wayuu judío otta nnojotkat judíoin, saapa achiki tüü. Je mmolojüshii ma'i naya sütüma. Je sünainjee tia, kojuttüsü amüinyüü nüchiki chi Senyotkai Jesús. Je kojuya na anoujakana aküjakana joo süchiki süpüshua tü kasa mojusü naa'inrapü'ükat paala. Nalatira achiki tia su'upala wayuu süpüshua. Je kojuyaka'a na eekai na'yataapü'üin sünain outsuu, nantirüin tü nakaralouktase sükuaippamaajatkat tü outsuukat. Nantirüin shia süpüla na'ajüinjatüin yala su'upala süpüshua tü wayuukolüirua. Je shiyu'nnakalaka je'rain ma'i tü süliakat süpüshua. Eetaasüja'a ojuittüin 50000 neerü pülaata tü süliakat. Je sükajee tüirua, ayu'laasü ma'i tü nüchikikat chi Senyotkai Jesús. Otta shia, maapünaajuu amaalü ma'i. Je süchikijee süpüshua tüü, nüchuntüin o'una'ire Pablo Jerusalénmüin sümaa nülatajachin Macedoniapünaa otta Acayapünaa. Otta jülüjasü naa'in o'unaa Jerusalénjee chamüin sulu'umüin tü pueulokat Roma. Nüjütakalaka palajana napüleerua piamashii na akaaliijüinakana nia chamüin Macedoniamüin. Naya nüjütaka, Timoteo otta Erasto, otta niakai makatüshi yala paala sulu'u tü mmakat Asia. Je su'unnaa ka'ikat tiairua cha'aya sulu'u Éfeso, aashichijaashii ma'i na wayuukana chajanakana sünainjee kojuyain wayuu o'ttakat sünain anoujaa nünain Jesús. Tü nüsikat akuaippala wane wayuu kanüliashi Demetrio. Je nia wane wayuu ojojüi kachueerasü pülaata süpüla naainjain shia su'uyaakuachein tü miichi eere su'waajünüin tü maleiwayaasükat kanüliasü Artemisa. Je niakai, walaasü ma'i nütüma tü a'yataasükalüirua nümaa sünain. Je wayuukai chi nükotchajakalaka na wayuu a'yataakana nümaa sünain otta na wayuu makanaja'aka nakuaippa sünain tü a'yatawaakat sünain nümüin namüin: —Wayuuinnua, jütüjaa aa'ulu sünain anain waya saa'u tü wakanainkat sünainjee a'yatawaakat tüü. Maa aka ji'rüin otta jütüjaain saa'u, chi wayuu Pablo münakai, yootokuu müshi nia sünain nnojolin maleiwain tü maleiwa saainjalakat wayuu. Sükajee tü nikirajakat anain, wainma wayuu nu'wanaje'erakat aa'in. Nnojotsü shiachoin ne'e yaa'aya sulu'u Éfeso sümüiwa, maleesia sulu'upünaa süpüshua tü mmakat Asia. Jaa, kapüleejeetsa'a tüüjee. Eesü süpüla nnojolüin joo shiya'lajeein tü wayuukolüirua tü wa'yataakat anain. Nnojotsü shieerüin ne'e amüloulin ojutpala tü su'uyaakuakat tü wa'waajülekat tü wamaleiwasekat. Alataleejeeria ma'i müleka shiale amüloulin sujutpala tü wa'waajülekalia'asa. Je yalajee eejeerü süpüla shiain amüloulin ojutpala tü wamaleiwasekat Artemisa, tü kojutkat sütüma wayuu yaa'aya Asia otta sainküin mmakat süpüshua. Je na wayuukana, naapapa tü nümakat, aashichijaashii ma'i. Naya sünain na'waanajaain ma'i, müshii naya nekiiseru'u: —Anashaatasü ma'i Artemisa, tü wamaleiwasekat wayakana Éfesojanakana. Je tü wayuukolüirua sulu'ukat tü pueulokat, maa'atsü jamakai saa'inrua. Awatawaain müsü, kookotooin müsü, otta najaraitapünawaain namüshi Gayo otta Aristarco, piamashii wayuu chaje'ewalii Macedonia. Je naya, nümaajana Pablo nu'uyaajanain, ajaraijünüshii naya sütümairua chamüin sulu'umüin tü suutkajaalekat tü wayuu chaje'ewatkat sulu'u tü pueulokat. Je Pablo, ashuteesü naa'in sa'akamüin tü wayuukolüirua shii'iree naashajaweein sümaa, akaisa'a nnojolüin noo'ulaain nia na anoujashiikana. Je no'uluku na laülaayuukana sulu'u tü mmakat Asia, nütünajunnuu Pablo, mataaja'a naa'inrua, aluwataashii nanüiki nümüin sünain nnojolüin nüshutajachin sa'akamüin tü wayuukolüirua süpüla aashajawaa sümaa. Yaakalajasa tü wayuukolüirua müin jamakai saa'inrua sünain tü jutkataakat. Waneeinnua naata kasa namakat nekiiseru'u suulia tü namakat na wane ne'ipa. Kojuya ma'i tü matüjaainreekat saa'u kasain suutkajaa apüla. Je na judíokana, najuta achiki Alejandro shii'iree nülatajachin sünain aashajawaa. Je nülatapa, süküjain nümüin su'utku tü wayuukolüirua kasain wayuu tü alatüin yala. Je nüchuntakalaka süka najapü namüin na wayuukana nako'ulaainjanain süpüla naashajaainjachin shi'ipamüin tü wayuukolüirua sünain nnojolüin nasirüin na judíokana tü alatakat. Shiasa tü wayuukolüirua, sütüjaapa naa'u sünain judíoinya ne'e nia, a'waanajaasü ma'i shiairua maa aka süpüla 2 oora. Müsü shiairua: —Anashaatasü ma'i Artemisa, tü wamaleiwasekat wayakana Éfesojanakana. Niasa'a chi sülaülashikai tü outkajawaakalüirua sütüma wayuu yaa sulu'u tü pueulokat, niimale'etka'a saa'in tü wayuukolüirua, müshi nia sümüinrua: —Wayuuinnua yaajanakana sulu'u Éfeso, wayuukat sainküin mmakat süpüshua, sütüjaa aa'ulu sünain wayain wayakana yaakana sulu'u Éfeso aa'inmajüinjanain tü miichi wa'waajülekat Artemisa, tü wamaleiwase anasükat, otta tü ipa su'uyaakua ojutuusükat siramalu'ujee. Nnojotsü süpüla jaralin nnojottaa müin sümüin sünain wajapulu'uin tüü. Jiimalaa jümataa, nnojo maa'in jaa'in sünain aa'inraa wane kasa eekai mojuin. Wayuukana na jintitkana, nnojoishii a'luwajüin kasa sulu'ujee tü wa'waajülekat. Otta nnojoishii naya mojuin anüikia sümüin tü wamaleiwasekat. Eere wane kasa mojushiikana nümüin Demetrio sünainjee jaralü yaa, otta namüin na a'yataalii wanaawakana a'yataain nümaa, eeshii na sülaülashiikana mma süpüla tia. Naküja süchiki namüin chamüin sulu'umüin tü laülaapiakat. Je yala, naajeerüja'a tü nanüikijiraa naa'u wane'ewa'ire nakua. Otta kasaleje tü jaashajaweein achikia, atüjasü jüntiraa wanainmüin süpüla wakumajiraainjatüin sukuaippa sünain tü outkajawaa waa'inrakat waneepia. Sükajee ne'e joo tü alatakat, eesü süpüla ayaleraashin naya woo'omüin wamünüin ne'e sütüma tü laülaayuu romanokat. Kasataaleerü wanüikikat wasakinnüle sütüma tü romanokolüirua sünain kasanainjain wamüin tü aashichijawaakat. Kettaapa naashajaain tü nujute'erüin tü jutkataakat. Aluwataaushikana, capítulo 20. Ni'rapa Pablo sünain shiimalaain naashichin na wayuukanairua, neenajirüin na anoujashiikana süpüla naashajaainjachin namaa süpüla nachecherüinjatüin naa'in sünain anoujaa. Je süchikijee, apütaashi nia napüla je o'unüshi nia chai nukua sulu'umüin tü mmakat Macedonia. Alatüshi nia sulu'upünaa tü pueulokalüirua sulu'ukat tia mmakat sünain akatsüinjaa naa'in na anoujashiikana süka wainma pütchi. Je yalajee, o'unüshi chamüin Greciamüin. Je yala, makatüshi süpüla apünüin kashi. O'unajachi ma'i nia sulu'u anua chamüin Siriamüin. Nütüjaapa saa'u anajiraain nanüiki na judíokana nikiirajee, so'ujee tia, nümakalaka aa'in: —Anakaja tasaajale mmakat süchikua Macedoniapünaa süpüla tantajachin Siriamüin. O'unüshii wayuukana na nümaa süpüla nu'uyaajanain: Sópater, chi cheje'ewaikai Berea, nüchonkai Pirro, Aristarco otta Segundo, cheje'ewaliikana Tesalónica, eeshi Gayo, cheje'ewaikai Derbe, eejachi Timoteo otta eejana Tíquico je Trófimo, cheje'ewaliikana sulu'ujee Asia. Je naa'innua wawalayuukana, ne'ipünain Pablo Filipos. Je nayakana, lotüshii Troasmüin eere waya na'atapajüin. Je wayakana süchikijee süka'iya tü mi'iraa ekünapü'ükat anain tü pan ma'akasatkat soolojia, o'unüshii waya yalajee Filiposjee sulu'u anua. Je süchikijee ja'rai ka'i wopulu'u, okotchajiraashii waya nümaa Troasmüin. Je yala, makatüshii waya süpüla akaratshi ka'i. No'u chi palajachikai ka'i süka'iya tü semaanakat, okotchajaashii waya süpüla ekirawaa tü pan sotokat akajee waa'in chi Senyotkai. Je Pablo, aashajaashi namüin na anoujashiikana. Je süka nu'unajachin waneemüin ka'ikat, ayatshi nia aashajaain sünainmüin süse'eru'umüin sa'waikat. Tü miichi eejanale waya jutkatüin, paa'awaasü. Je yaashi waya iipünaa sulu'u tü piso apünüinkat, eejatüle chuwachuwalüin kojuyasü rampara. Otta wane jima'ai kanüliashi Eutico, yaashi joyoo müin so'ulu'u tü wentaanakat. Shiasa süka kama'ain ma'i Pablo sünain aashajawaa, o'onoojüsü lapü naa'u chi jima'aikai. Je mapa ma'i, kalepa lapü naa'u, nujutuukalaka iipünaajee yala eejanale waya. Apataanüshi nia mmalu'ujee ouktüin. Niasa Pablo, nüshakatakalaka nünainmüin je nu'wachiraakalaka naa'u sünain nüko'ojooin nünain. Nümakalaka namüin na anoujashiikana: —Nnojo jainkuuin aa'in. Katüichipa o'u. Je süchikijee, aliikajawaaja'a nümüin Pablo nüchikua. Eküshi nia otta nuttanajüin naka na anoujashiikana tü pan sotojotkat akajee naa'in tü naa'inrakat chi Senyotkai. Je süchikijee, ayatshia nia aashajaain yaamüinre'eya. O'unaaja'a nümüin süchikijee. Otta chi jima'aikai, amaanüshia nipialu'umüin sünain katüin no'u. Je sütüma tüü, talatüsü ma'i naa'in na anoujashiikana. O'unüshii waya palajana nüpüleerua Pablo sulu'u anua sulu'umüin tü pueulokat Asón. Je niakai, nnojoishi anualu'uin. Je yala, wa'atapajüin nia maa aka tü nümakat paala wamüin. Nüntapa wanainmüin yala Asónmüin, o'otooshi nia wamaa. O'unüshii waya Mitilenemüin. Ojuittüin waya yalajee, alatüshii waya waneemüin ka'ikat cha'aya Quíopünaa. Je watta'amüin, antüshii waya süsha'wajüleru'umüin tü anuakalüirua cha'aya sulu'u tü mmakat Samos. Wane ka'i yalajee waraittüin sulu'u anua, antüshii waya chamüin sulu'u tü pueulokat Mileto. Yalamüinshii waya antüin süka nnojolüin nünteein Pablo Éfesomüin suulia kajajüin nakua yala sulu'u Asia. Ountaweesü naa'in shii'iree nantamaatüin maalü Jerusalénmüin süpüla yalainjachin nia süpüla süka'iya tü mi'iraa kanüliakat Pentecostés, müleka eere süpüla nüntüin süpülapünaa. Sünain chain waya Mileto, Pablo nüsaajirüin na laülaayuushiikana sulu'u tü noutkajaalekat na anoujashiikana cha'aya Éfeso. Je nantapa, müshi Pablo namüin: Jiakana, jütüjaa aa'ulu jamüin takuaippa ja'aka. Cheje'ere'eya so'u tü palajatkat ka'i tantakat o'u sulu'u tü mmakat Asia süpüla ka'ikat süpüshua a'yataashi taya nümüin chi Senyotkai sümaa jo'uuin taa'in ja'aka. Mayaainje mojuin taa'in motsowai sütüma tü saa'inrakat tü wayuukolüirua otta suu'ulakünüin taa'in su'unnaa tü müliaa te'rakat sütümajee anajiraain sünüiki tü judíokalüirua tekiirajee. Ayatshi taya a'yataain nümüin chi Senyotkai. Nnojotsü kasain tapüteerüin juulia sünain taküjain jümüin tü anainjatkat alu'ujee jia. Tekirajüin jia anooipa su'upala wayuu süpüshua otta jipialu'uya, sümüin wayuu judío otta nnojotkat judíoin. Ayatshi taya mache'ein süchiirua aküjaa sünain shiyaawajaainjatüin suulia saainjala nünainmüin Maleiwakai otta sünoujainjatüin nünain chi Wasenyotsekai Jesús. Anii joo taya o'unajachin Jerusalénmüin sünain niain alü'üjain taya chi Naa'inkai Maleiwa sümaa nnojolüin tatüjaain saa'u kasain eein tapüla cha'aya. Tü kasa tatüjaakat aa'u, shia sünain naapirüin taya chi Naa'inkai Maleiwa eepünaale talatüin sulu'upünaa tü pueulokalüirua. Müshi tamüin sünain tasürünnajachin sulu'u tü püreesaapüleekat otta müliainjachin taya atüma mapeena. Akaisa nnojolin aa'inmajiraain ma'i taya takuaippa sütümajee tia. Ja'itakaja ouktüin taya, meemasat tamüin. Müleka shialeje'e tainküin tekeraajüin tü a'yatawaa ni'itaakat chi Senyotkai tajapulu'u sünain taküjain süchiki tü pütchi anasükat nüchiki Maleiwa sünain anamiain nia sümüin wayuu, talateerü taa'in tekeraajapeena shia. Tatüjaa aa'ulu sünain nnojolüin jaraleechin ja'akajee e'rüin to'upünaa tachikua jiakana taküjakana amüin süchiki tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa. Tamüsü paala jümüin wane kasa süpüla pansaain jikiiru'u. Nnojolichipaja'a tayain kasirüin müleka jaraire amüloulüin ja'akajee jiakana chakana Éfeso, süka jamüin sünain taküjain jümüin süpüshua tü naa'inreekat Maleiwa sümüin wayuu, nnojotsü kasain tapüteerüin juulia sünain taküjain jümüin. Je mmata jaa'in jaa'ujiraa jiakana otta saa'u süpüshua tü anoujasükalüirua naapaakat Maleiwa süpüla nüpüshin sükajee ouktüin chi Nüchonkai. Chi Naa'inkai Maleiwa, ne'itaain jia süpüla jaa'inmajüin naya maa aka wane wayuu naa'inmajüin tü nümünüinkat. Tatüjaa aa'ulu sünain sünteerüin wayuu jünainmüin to'unapeena yaajee sünain e'ike'eraa jia süpüla naja'ttirüinjatüin tü jünoulakat juulia. Naya, müshii saa'in wasashi soo'omüin anneerü. Ja'itakajee ja'akajee jiakana anoujashiikana, oju'iraajeerü ju'uluku sünain ekirajaa sa'alain shii'iree noushikajaainjanain na anoujashiikana süchiirua. Je mmatakalaka jaa'in. Soto jaa'in sünain taashalaain paala jümaa jüpüshua sümaa te'ira wane'ewai jukua jiakana chakana Éfeso süpüla juu'ulaküinjatüin tü akuaippaa nüchekakat Maleiwakai jüpüleerua. Aashalaashi taya jümaa so'uka'i otta sa'wai so'u apünüin juya. Je joolu'u tawalayuwaa, te'itaain jia najapulu'u chi Maleiwakai otta taso'irüin jaa'in sünain tü nüchikikat sünain anamiain nia sümüin wayuu. Jaa'inkeerü jülaüle'erüin jaa'in nütüma sünain jünoula sütümajee tü nünüikikat. Je mayaa, naapeerü jümüin süpüshua tü anasü nüküjakat achiki sümüin tü nüchooinkat tü nükatatkat suulia saainjala. Nnojotsü kachiiruain taa'in nünneetse otta nüshe'in wane jarai. Jütüjaa aa'ulu ma'i sünain ta'yataain süka tajapü süchiirua tü ja'ijaakat tamüin otta tü ja'ijaakat namüin na tamaajanakana. Tekirajüin jia waneepia sükajee takuaippa sünain a'yatawaa, sünain müinjanainya waya a'yataain süpüla wakaaliijüinjatüin tü wayuu ja'ijaakat amüin kasa. Soto jaa'in tü nümakat chi Senyotkai Jesús wanaa sümaa nümüin: Anakuaippa'ire'eya chi wayuu aapakai nuulia chi aapünakai amüin. Mayaasü keraain nünüiki Pablo tüü, o'ttüshi süka nüsapain otta naashajaakalaka nümaa Maleiwakai namaa napüshua nayakana. Je napüshua'aya, a'yalajüshii nünain Pablo sümaa noko'ojooin nünain otta nachulüin nuwalapa'a. Mojusü ma'i naa'inrua süka nümüin namüin sünain nnojoleechi ne'rüin nia nüchikua. Je süchikijee, o'unüshii naya nümaa sünain e'rajaa nukua eejatüle tü anuakat. Aluwataaushikana, capítulo 21. O'unüin waya nüma'anajee na anoujashiikana, o'otooshii waya sulu'u anua, je o'unüin waya lotüin Cosmüin. Je mapa wattaamüin, chamüinshii waya Rodasmüin, je yalajee, chamüin Pátaramüin. Je yala Pátara, eejatü wapüla wane anua o'unajatü chamüin sulu'umüin tü mmakat Fenicia. Je wo'otookalaka sulu'u, wattashiija'a waya alatüin süpa'apünaa Chipre. Walatüin shia, chasü waa'ujee maa aka tia palaapünaa. Lotüshii waya suulia Siriamüin. Chakuatsü tü anuakat Tiromüin, süka süshakajitpünaainjatüin chisoui sulu'u tü süsha'wajülekat cha'aya. Wantakalaka chamüin. Je yala sulu'u Tiro, wachajaakalaka nachiki na anoujashiikana. Je wantapa nanain, makatakalaka waya namaa süpüla akaratshi ka'i. Je nayakana, süka nii'iyatüin chi Naa'inkai Maleiwa namüin tü alatajatkat nümüin Pablo cha'aya Jerusalén, naküjakalaka nümüin sünain nnojolüin anain süpüla nu'unüinjachin chamüin. Mayaainje wamünüin, keraapa sülatüin tü akaratshikat ka'i, o'unüshiiya ne'e waya yalajee. Napüshua'ale'eya na anoujashiikana sümaa na'wayuuse otta nachooin, o'unüshii wanaa wamaa anooipa'amüin suulia tü pueulokat. Je yala sotpa'a palaakat, wasapainkashii waya wapüshua sünain waashajaain nümaa Maleiwakai. Süchikijee apütaashii waya napüla otta o'otooshii waya sulu'u tü anuakat. Je nayakana, o'unüshii nachikua nepialu'umüinrua. O'unüin waya shirokupünaa palaa Tirojee, antüshii waya chamüin Tolemaidamüin. Je yala, wawaraijaapünaakalaka wane ka'i naa'u na anoujashiikana. Waneemüin ka'ikat, ojuittüshii waya yalajee chai wakua Cesareamüin. Je yala Cesarea, o'unüshii waya nipialu'umüin Felipe, chi aküjakai nüchiki Jesús sümüin tü manoujainsatkalüirua, chi no'uluku na akaratshishii aneekünakana paala süpüla a'yatawaa sünain ottonojoo tü kasa cho'ujaakat sümüin wayuu. Je makatakalaka waya nüma'ana. Je Felipe, kachonshi pienchisü jieyuu majayünnüü, nünüikimaajatüirua Maleiwakai. Eepa waka'iya sünain yalain waya nümaa, antüshi Judeajee chi wayuu nünüikimaajachikai Maleiwa kanüliashi Agabo. Nüntapa wa'ütpa'amüin, naapaain nükoreese Pablo je nijinnajiraakalaka tü najapükat otta tü nuu'uikat süka sünain nüküjain süchiki tü alatajatkat nümüin Pablo sünain nümüin: —Chi Naa'inkai Maleiwa, müshi sünain nijittaaneechin cha'aya Jerusalén natüma na judíokana chi kokoreeyasekai tü koreeyakat, otta sünain naapüneechin natüma sajapulu'u tü gentilekalüirua. Sütümajee waapüin tüü, wayakana otta na chajanakana Cesarea, wa'alijitshaatain ma'i Pablo shii'iree nnojolüin nu'unüin Jerusalénmüin. Je niakai, müshi ne'e wamüin: —¿Jamüshiikai jia ji'yalajakalaka? Nnojo jümalaje'erüin taa'in. Eeshantashi ma'i taya süpüla ejittaanaa. Nnojo ne'e shiain süpüla tüü sümüiwa. Eeshi taya süpüla oukta'aya cha'aya Jerusalén naa'ujee chi Senyotkai Jesús. Süka nnojolüin kasakain nia watüma, woo'ulaain: —Shia mmata ekeraajatü tü nüchekakat Maleiwa —müinapa ne'e waya. Yapa'ajaa wamüin süchikijee otta o'unüin waya Jerusalénmüin. O'unüsü no'uluku wanaa wamaa na anoujashiikana chajanakana Cesarea. Je wantapa Jerusalénmüin, no'unirüin waya nipialu'umüin wane wayuu Chipreje'ewai kanüliashi Mnasón, wane wayuu kama'aichi sünain anoujaa, chi anii aapüshijachin wamüin tü watunküleinjatkat. Je wantapa Jerusalénmüin, talatüsü ma'i naa'in na anoujashiikana wamaa süka wantüin. Waneemüin ka'ikat, o'unüshi Pablo wamaa sünain awaraijawaa naa'u Santiago. Je eejanakalaka wapüla napüshua na laülaayuushiikana napüleerua na anoujashiikana chajanakana Jerusalén. Nüsaküin naya Pablo, je süchikijee nüküjakalaka namüin süpüshua wane'ewai sükua tü kasa naa'inrakat Maleiwa nükajee niakai sa'aka tü gentilekalüirua. Shiasa naapapa tü nüküjalakat Pablo, müshii naya: —Anayaawatsü saa'in nümüin Maleiwa saa'u. Je namakalaka nümüin Pablo: —Joolu'u wawalaa, atüjaa aa'ulu watta'a naalin na wayuu judío anoujakana. Maa aka jerü miiree, napüshua naainnua, ayatshi katsüin süchiirua sünain ja'ijaashaatain ma'i naashin shikeraajünüinjatüin amaa tü nuluwataakat anain Moisés. Otta naapa achikichi pia sünain pikirajüin na wayuu judío kepiakana sa'aka wayuu gentile sünain noo'ulaainjanain suulia ekeraajaa sümaa tü nuluwataakat anain Moisés. Pikirajüin naya naajüin sünain noo'ulaainjanain suulia na'yote'erajatüin nata na nachooin tooloyuukana otta sünain nnojolüinjatüin kasajatüin namüin wakuaippa wayakana judíokana. Tü wayuukolüirua, sütüjaweechi aa'u pia sünain püntüin. ¿Jamüinjatü watüma tüü süpüla pii'iyatüinjatüin sünain nnojolüin shiimüin tü yootokot püchiki? Tü anakat süpüla paa'inraa joolu'u, shia tüü: Anaa pienchishii wayuu wa'aka, aapüshii nanüiki paala nümüin Maleiwa sünain naa'inrüinjatüin wane kasa nümüin süpüla kojuya ka'i. Je shia sükaliaka maa'ulu süpüla nekeraajüin tü namakat, pu'una namaa otta paa'inra wanaa namaa tü kasa ni'itaakat Moisés wapüleerua wayakana judíokana tü wuleeinjatkat akajee wakuaippa nümüin Maleiwakai. Je süchikijee, puwalaaja tü kasa naapajatkat nümüin Maleiwa, shikeraapa süka'iya tü naküjakat achiki nümüin otta süliapala tü noojiriajatkat nekii wanaa sümaa nekeraajüin sümaa nanüiki. Paa'inra tüü, je mayaasü sütüjaweerü aa'u tü wayuukolüirua süpüshua sünain nnojolüin shiimüin tü yootokot püchiki sümüinrua. Otta sütüjaweeria aa'u sünain ayatüinya pia lotüin süchiirua tü nuluwataakat anain Moisés. Noo'opünaa na anoujashii gentilekana, washajüitpa namüin tü paa'inwajiraakat anain waya sünain shiain naa'inrüinjatüin, maa aka nnojolin neküinjatüin shi'iruku mürüt eekai su'utuushin aa'in süpüla a'waajiaa su'uyaakua kasa amaleiwase'eyaasükat. Nnojolin neküinjatüin süsha tü mürütkalüirua maa'aya aka shi'iruku mürüt eekai ouktüsüin sütüma aülawaa. Otta nnojolinjanain na'luwajiraain nakuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo. Je Pablo, nümaashii na pienchishiikana wayuu. Je waneemüin ka'ikat niakai namaa na pienchishiikana naa'inrüin tü kasa wuleeinjatkat akajee nukuaippa nümüin Maleiwa. Mapa, ekerotshi nia sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa sünain aküjaa nümüin chi sacerdotekai süchiki süka'iya tü nujuitte'erüinjatkat o'u na pienchishiikana wayuu sümaa nanüiki nümüin Maleiwa je nantirakat o'u tü naapajatkat nümüin. Shiasa sülü'ütpa ma'i süpüla shikeraajüin tü akaratshikat ka'irua keraainjatkat o'u süka'iya nantirüin tü nasülajalajatkat nümüin Maleiwa, wane judío Asiaje'ewalüirua, ne'rüin Pablo sünain ekeroloo sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa. Shiasa naainjala, neiwa'ajaain saa'in tü wayuu eejatkalüirua yala. Awanaajaashii naya noo'omüin Pablo süka nata'ülüin nia sümaa nekiise. A'waatüshii ma'i naya mayaa: —Wayuuinnua nuu'uliwo'ukana Israel, jükaaliija waya. Wayuukai chii, nia chi wayuu a'utakai süchiki mmakat süpüshua sünain ekirajaa tü wayuukolüirua kasa waliajatü wayakana judíokana, kasa süliajatü tü nuluwataakat anain Maleiwakai sulu'u tü nüshajakat Moisés otta süliajatü tü a'waajüleekat Maleiwa. Otta nia'aya sünain nüntirüin wayuu nnojotkat judíoin sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa, mojushiisü nütüma nümüin Maleiwa tü miichi akataluushikat nümüin. Müshii naya süka ne'rüin paala nia yaa sulu'u tü pueulokat nümaa Trófimo, chi cheje'ewaikai sulu'u Éfeso. Nüntirayaain nia Pablo nümaa naajüin nayakana sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa. Je tü wayuukolüirua süpüshua, saapaaya sümapa tü maa'atsü jamakai saa'in, awatawaain müshii naya noo'omüin Pablo. Naapaajaain nia sünain najaraijaain anooipa'amüin suulia tü a'waajüleekat Maleiwa sünain nasürüttitpünaain tü so'ukat. Ouktajachichi ma'i Pablo nachiki na wayuukana wanaa sümaa süntüin tü nachikikat nümüin chi sülaülashikai tü waneekat shi'ipa surulaat romano sünain neiwa'ajaain ma'i napüshua na wayuukana sulujunakana Jerusalén. Je chii, nuutkajaain no'uluku na sülaülashiikana surulaat nutujeejanakana otta no'uluku na surulaatkana. Je awataain naya eejatüle kolotuwaain tü wayuukolüirua. Je tü wayuukolüirua, shi'rapa chi sülaülashikai surulaat namaa na nüsurulaatsekana, suu'ulaain Pablo suulia süshe'ejüinrua. Je chi sülaülashikai surulaat, antüshi nünainmüin Pablo sünain nüta'ülüin nia sümaa nijitte'erüin nia süka piamasü kaleena. Je süchikijee nüsakira anainchi sünain jaralin nia otta kasain naainjalain. Shiasa ne'e tü wayuukolüirua, kashüülajaasü ma'i sümaa shikiise ni'ipajee. Mayaawatü jaa'ulu nanüiki sütüma nnojolüin wanaawain naküjala, nnojotkalaka kasayaain ne'e nüpansaajirüin achiki chi sülaülashikai surulaat sütüma tü kiisekat. Nümaajeetkalaka ne'e nia chamüin sulu'umüin tü shipiakat surulaat. Je yaapa nüntüin sünain tü o'onoojüleekat yaakat so'ulu'u shipia tü surulaatkat süpüla ekerolaa sulu'umüin, alü'üjünüshi Pablo anulo'u natüma na surulaatkana süka müin aka jamakai saa'in tü wayuukolüirua nii'iree. Nayakana napüshua kouktaain müshii nüchiirua sümaa nekiise. Müshii naya: —¡Anasü ouktüleein! ¡Anasü ouktüleein! Je wanaa sümaa nikerotüinjachin Pablo sulu'umüin tü shipiakat surulaat, müshi nümüin chi sülaülashikai surulaat: —¿Eeshi süpüla taashajaain pümaa motso? Nümakalaka chi sülaülashikai surulaat nümüin: —Atak, atüjashi pia aashajawaa pütchi griego. Nnojoishiche piain chi wayuu Egiptoje'ewai kasitka ma'i aka tü atkawaakat sütüma wayuu nümaa chi sülaülashikai mma, chi ayu'tkai na 4000 wayuu kanüliakana süpü'üya o'unalü'ü wayuwaain chamüin süsashiipa'amüin. Nümakalaka Pablo nümüin: —Wayuu taya judío, toumainche'echanka ma'i shia Tarso, eejachire taya jemelin, wane pueulo yaletüsü ma'i sulu'u tü mmakat Cilicia. Tachuntüin pümüin süpüla paapüin tamüin taashajaain sümüin tü wayuukolüirua. Je chi sülaülashikai surulaat, nuu'ulaain nia süpüla naashajaain. Niasa Pablo, asha'walaashi nia yaa saa'u tü o'onoojuleekat yaa so'ulu'u tü shipiakat surulaat süpüla aashajawaa. Aluwataaushikana, capítulo 22. Nüchuntakalaka sümüin tü wayuukolüirua süka najapü shiyü'ülaainjatüin. Aashajaashi nia sümüinrua süka pütchi hebreo, müsü nünüiki mayaa: —Wa'lemüinyuwaa otta jia taatamüinyuukana, jaapaja tü tanülinjatkat taa'ujiraa. Je saapapa sünain naashajaain süka pütchi hebreo, koo'omüinreesia ko'utüin shiairua sütüma. Ayatshija'a Pablo sünain aashajawaa: —Wayuu taya judío, jemeishi taya cha'aya Tarso sulu'u tü mmakat Cilicia. Akaisa miyo'ushin taya yaa Jerusalén. E'ikuushi taya nütüma Gamaliel sünain süpüshua'ale'eya tü nuluwataakat anain Moisés na watuushinuukana. Too'ulakayaainje'e taa'inrüin waneepia tü nüchekakat Maleiwa, maja'a aka jütüma shia jiakana maa'utpünaaja'a ka'i yaa. Paala, tolojachiiruachii na oo'ulakakana tü akuaippaa kanüliakat Wopu Jeket nünainjeejatkat Jesús. Shia tachajaaka achiki tü no'utünajanain aa'in. Tata'üjirüin naya otta tekerojirüin naya sulu'u tü püreesaapüleekat, makai aka chira wayuu toolo otta türa wayuu jierü. Chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana otta napüshua'ale'eya na waneeinnua laülaayuukana sulujunakana tü kanüliakat Sanedrín, natüjaa aa'u sünain shiimüin tü tamakat. Süka nayainja'a ne'e kaapajalain tamüin tü karalouktairua namüinjatkat na wawalayuu judíokanairua chajanakana Damasco, tü jutatüinjatkat tatüma wopo'u tapüleerua süpüla toushikaainjachin süchiirua chamüin. O'unüshi taya chamüin sünain shi'iyowa wayuukat tiairua süpüla tantirajatüin shia yaamüin Jerusalénmüin süpüla müliainjatüin shiairua atüma. Je sünain wopulu'uin taya, talü'ütpa ma'i sünain Damasco maa aka kale'u ka'ikat, sootolo'oloo sümakalaka wane luusa katsüinsü ma'i chajee sirumalu'ujee. Pasanainjaakalaka taya süchiki. O'nnojooshijase'e taya mmolu'u sütüma sünain taapüin wane pütchi, müsü yaa: “Saulo, ¿jamüshi taya pümüin müliakalaka ma'i taa'in pütüma?” Asakitshijase'e taya: “¿Jarai pia, Laülaashikalee?” Süsouktakalaka tü pütchikat te'ipajee: “Taya Jesús chi Nazaretje'ewaikai, chi müliakai aa'in pütüma sünain pulojüin ma'i süchiirua tü wayuu tamaajatkalüirua”. Na wayuu tamaajanakana, ne'rüin tü luusakat otta ainkuusü ma'i naa'inrua. Shiasa nnojolüin nayaawatüin sulu'u nünüiki chi aashajaakai tamaa. Asakitshijase'e taya tachikua: “¿Kasa tü taa'inrajatkat, Senyotkalee?” Nümakalaka chi Senyotkai tamüin: “Pütamawaata, ayata pu'unüin Damascomüin. Je yala, aküjüneerü pümüin süpüshua tü anakat süpüla paa'inraa”. Je süka mo'uin taya süchiki tü luusakat, na wayuu tamaajanakana, najattüin taya tajapüitpa yalajee chamüin Damascomüin. Je yala Damasco, eejachi wane wayuu kanüliashi Ananías, wane wayuu keisalashi sümüin nukuaippa nu'upala Maleiwa, sümaaja'a nikeraajüin sümaa tü nuluwataakat anain Moisés. Otta niaya, anasü saashajaalain nüchiki süpüshua tü wayuu judíokalüirua kepiakat Damasco. Antüshijese'e nia tanainmüin sünain nümüin tamüin: “Tawala Saulo, ko'umata pia püchikua”. Je yala'aya ne'e, anamaatüsü tü to'ukalüirua süchikua. Te'rüinjese'e nia. Je sünainmüin tia, nümakalaka tamüin: “Chi Maleiwa Namaleiwasekai na watuushinuukana, naapaain pia süpüla pütüjaainjatüin saa'u tü kee'ireekat naa'in naa'inreein, süpüla pi'rüinjachin Jesús, chi nüchepchiakai, chi aa'inrakai nümüin waneepia tü nüchekakat, otta süpüla paapajüinjatüin nünüiki nuwaralu'upünaajatü ma'i pümüin. Ni'itaain pia süpüla püküjainjachin sümüin tü wayuukolüirua süpüshua sainküin mmakat süchiki tü pi'rakat otta tü paapakat. Je joolu'u, nnojo aka jaa'in pukua, pütamaapa, puwoutisaajitpa otta püchunta nümüin Maleiwa motüinjatüin naa'in paainjala je nu'lojooinjatüin shia puulia”. Tantapa tachikua Jerusalénmüin, o'unüshi taya sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa sünain aashajawaa nümaa. Je yala, süntakalaka tanainmüin wane müsü aka ta'lapüinkai saa'in, eere te'rüin chi Senyotkai sünain nümataalain tamüin: “Puuntawaata, pujuittamaata yalajee Jerusalénjee. Süka jamüin, nnojoleerü jaa'amüin namüin natüma tü püküjakat tachiki”. Tamakalaka nümüin: “Senyotkalee, naapaweeria tamüin süka natüjaain ma'i taa'u nayakana sünain talatapü'üin sulu'upünaa tü ekirajüleekalüirua nachiirua na eekai nanoujain pünain, otta tamaapü'üin naya sulu'umüin tü püreesaapüleekat, otta ta'yaajapü'üin naya. Otta natüjaa aa'ulu eejachin taya wanaa sümaa nu'utünüin aa'in Esteban, chi pi'inaajalakai süpüla aküjaa püchiki. Otta natüjaa aa'ulu sünain wanaawajiraain taya shikiirajee nu'utünajachin aa'in, otta eejachin taya anajataain saa'u nashe'in napüla na o'utakana naa'in”. Niasa ne'e chi Senyotkai, nümüshi taya: “Pu'unaata, tajütüinjachi pia sulu'umüin mma wattapünaa nanainmüin na gentilekana süpüla püküjainjatüin tachiki namüin”. Shiairüja'a ne'e naapajüin tü nüküjalakat Pablo yala'aya. Shiasa wanaa sümaa naapüin nachiki na gentilekana, a'waanajaataashi nachikua, müshii naya: “Wayuu makat chi, nnojoishi katüin o'u, aakaje'e nia saa'ujee mmakat”. Je süka ayatüin naya, kookotüin sümaa nojonüin nashe'in iipünaamüin otta nojonüin mma nekiyuutajee. Shiyaawase jashichin ma'i naya noo'omüin Pablo. Je chi sülaülashikai surulaat, nuluwataakalaka sünain nikerotüinjachin Pablo sulu'umüin tü shipiakat. Otta nuluwataakalaka ni'yaajünüinjachin Pablo shii'iree nüküjeein jamüin makalaka tü wayuukolüirua noo'omüin. Yaapa Pablo kapüin atüma süpüla a'yaajünaa, nümakalaka nümüin chi laülaashikai eejachikai yala nü'ütpa'a, chi nutujeejachikai chi sülaülashikai surulaat: “¿Aapünüsü jümüin shikii ji'yaajüinjachin wane wayuu eekai romanoin apashii sümaa nnojolin jikeraajüin takuaippa palajana müleka kaainjalashire taya?”. Shiasa sütümajee tü nümakat Pablo, chi laülaashi atujachiikai o'unüshi nünainmüin chi laülaashi miyo'ushikai sünain aküjaa nümüin, müshi nia nümüin: “¿Kasasükai wayuu tü paa'inrüinjatkat? Chisa wayuukai, wayuu romano apashii”. Niasa chi sülaülashikai surulaat, nürütkaakalaka nünainmüin Pablo sünain nüsakirüin nia: “¿Shiimüinjasa'aya wayuuin pia romano apashii?”. Nümakalaka Pablo nümüin: “Aa, shiimüinya”. Je chi sülaülashikai surulaat nümakalaka: “Wainma neerü tojutüin süpüla ekeroloo sünain romano apashii”. Nümakalaka Pablo: “Alu'u tayakai, romanoshi apashii, süka matüjüilinya tashi tapüleerua”. Je sütümajee tüü, na a'yaajüinjanakana paala Pablo, ayakalaashi naya nuulia. Ja'itakaja'a chi sülaülashikai surulaat, nütüjaapa naa'u Pablo sünain wayuuin romano nia apashii, eimolojoosü naa'in naa'u saa'u nijitte'erüin paala nüpü. Je waneemüin ka'ikat chi sülaülashikai surulaat, shii'iree nütüjaweein ma'i saa'u tü kasain müin anainjee Pablo sütüma tü judíokalüirua, naakatüin tü nüpükat otta nükotchijirüin na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana, otta napüshua'ale'eya na waneeinnua laülaayuukana sulujunakana tü kanüliakat Sanedrín. Je yaapa naya, niyu'lüin Pablo je nüntirüin nia namülatu'umüin. Aluwataaushikana, capítulo 23. Je Pablo, nünanajashaatain ma'i na laülaayuu sulujunakana tü kanüliakat Sanedrín. Je nümakalaka namüin: —Wa'lemüinyuwaa, tamüin tayakai, tü takuaippakat pansaasü nu'upala Maleiwakai. Nnojotkalaka kasain santüin aaliijee taa'in maa'utpünaa ka'i yaa. Niasa Ananías, chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana, nootokalaka na wayuu pejekana nünain Pablo süpüla na'yaajaainjatüin niimatapünaa. Je Pablo, nümakalaka nümüin: —Ni'yaajaajeeria iimatapünaa pia Maleiwakai, wayuu piamakat o'upünaa. Tamüsü pia süka yalain pia joyotüin süpüla pikeraajüinjatüin takuaippa jaraleinjatüin shia sükajee tü ni'itaakat Moisés wapüleerua soo'opünaa makat aka tüü. Je ¿jamakalaka joo pi'yaatitkalaka taya süka wane akuaippaa naata suulia tü e'itaanakat nütüma Moisés wapüleerua? Nayasa na eejanakana yala, müshii nümüin Pablo: —E'rüiyaakai paa'in wayumüin sümaa pünüiki nümüin chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana. Nümakalaka Pablo ne'ipajee: —Wa'lemüinyuwaa, nnojoishi tatüjain aa'u sünain niain chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana. Nnojoishije taya müin nümüin tatüjaale naa'u. Süka jamüin sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa, müsü: “Nnojo mojuin pünüiki nümüin chi laülaashikai sulu'u tü puumainkat”. Niasa Pablo, nütüjaapa saa'u sünain sümaajatüin no'uluku na laülaayuukana tü kanüliakat saduceo otta no'uluku sümaajatüin tü kanüliakat fariseo, süka nütüjaain saa'u sünain nnojolüin wanaawajiraain naya sünain süpüshi tü kasa nanoujakat anain, nümakalaka süka wane nünüiki emetutsü: —Wa'lemüinyuwaa, wayuu taya fariseo, kashishi wayuu fariseo. So'uka'i, yaashi taya atüma süpüla tekeraajünajachin akuaippa jaralüinjatüin shia saaliijee anoujaa sünain tü oso'irawaakat aa'in. Shiasa sütümajee tü nümakat Pablo, na fariseokana namaa na saduceokana, aa'ayajiraashii ne'e naya. Akatajirawaaitpa ne'e natüma na wayuukana. Süka jamüin, na saduceokana nnojotsü oso'iraain aa'in tü ouktüsükalüirua naajüin. Nnojotsü eein tü aapiee nüma'anajeejatkalüirua Maleiwa naajüin. Otta nnojotsü nanoujain sünain eein tü aa'inyüükalüirua. Akaajasa na fariseokana, nanoujain sünain eein süpüshua'ale'eya tüüirua. Napüshua'ale'eya, kookotooin müshii naya. Je no'uluku na karalouktamaajanakana sümaajanakana tü fariseokalüirua, asounnajaashii naya yalajee sünain namüin: —Nnojotsü kasain mojuin naainjalain chi wayuukai. Eeshi naashajaale eere wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwa nümüin. Otta niale aashajaain wane aa'inyüü nümüin wanaa sümaa wopulu'uin nia Damascomüin. Süka emetuluin ma'i saa'in shi'ipa'aya tü aa'ayajirawaakat, chi sülaülashikai surulaat, mmotsü naa'in naa'u Pablo suulia neewainjain nia süma'aya no'utüin naa'in na wayuukana. Neenajirüichikalaka wane je'rasüirua surulaat süpüla nayu'lajachin Pablo yalajee otta no'unirajachin nia nüchikua sulu'umüin tü shipiakat surulaat. Je aipa'a süchikijee, ee'iyataashi chi Senyotkai nümüin Pablo sünain nümüin nümüin: —Jalia pia. Nnojo pümalajaain aa'in. Süka jamüin, maa aka püküjain yaa sulu'u Jerusalén süchiki tü shiimüin pütüjaakat aa'u tachiki, meeria shia pütüma chamüin Romamüin. Shiasa waneemüin ka'ikat, no'uluku na judíokana, anajiraasü nanüiki ojuunaa nikiirajee Pablo süpüla no'utajachin naa'in. Otta aküjüshii naya süchiki meküinyüü otta nnojolüinjatüin kasain nasüin süma'inru'u nnojolüin no'utüin naa'in Pablo sümaa namüin: —Süsalai waya nütüma Maleiwa nnojorule wekeraajüin sümaa tü wamakat. Alatüshii suulia 40 wayuu na aküjakana süchiki naa'inrüinjatüin tüü. O'unüshiijase'e naya nanainmüin na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdotekana otta na laülaayuukana naa'u na judíokana sünain maa namüin: —Wayakana aküjiraashii süchiki meküinyüü otta nnojolüinjatüin kasain wasüin süma'inru'u nnojolüin wo'utüin naa'in Pablo sümaa wamüinjaa: Süsalai waya nütüma Maleiwa nnojorule wekeraajüin sümaa tü wamakat. Joolu'u jiakana namaa na waneeinnua sulu'ujanakana tü kanüliakat Sanedrín, jüchunta nümüin chi sülaülashikai surulaat süpüla nüntirajachin Pablo nüchikua watta'a jümülatu'umüin. Shieerü jüchuntayaaka nümüin jüsakiijainjachin Pablo soo'omüin soo'opünaa tü nukuaippakat süpüla nütüjaanüinjachin aa'u müleka kaainjalashire'eya nia. Eeweenakalaka waya yapajüin süpüla wo'utajachin naa'in wopulu'uiwa'aya nnojoliiwa'aya nüntüin atüma yaamüin. Niasa wane nüsiipü Pablo, naapa achiki tü jülüjakat naa'in na judíokana naa'inreein. O'unüshijase'e nia eemüin tü shipiakat surulaat, nüküjakalaka shia nümüin Pablo. Je Pablo, neenajakalaka wane no'uluku na laülaayuu nütüjeejanakana chi sülaülashikai surulaat sünain nümüin nümüin: —Pu'unira chi jintüikai nünainmüin chi sülaülashikai surulaat. Eesü wane kasa nüküjainjatkat achiki nümüin. Niasa chi laülaashi atüjeejachikai, nu'unitkalaka chi jintüikai nüma'anamüin chi laülaashi miyo'ushikai. Nümakalaka nümüin: —Chi püreesashikai Pablo, neenajüin taya süpüla nüchuntüinjatüin tamüin tantirüinjachin pümüin chi jintüikai. Eesü wane kasa nüküjainjatkat pümüin. Niasa chi sülaülashikai surulaat, najattakalaka chi jintüikai najapüitpa mamüin aka türa nümüiwa. Nüsakitkalaka nia: —¿Kasa wayuu tü püküjainjatkat achiki tamüin? Nümakalaka chi jintüikai nümüin: —Na judíokana, anajiraasü nanüiki süpüla nachuntajatüin pümüin pu'unirajachin Pablo watta'a nanainmüin na laülaayuu sulu'ujanakana tü kanüliakat Sanedrín. Shia nachuntayaainjatkat pümüin pu'unirajachin nia süpüla nasakijainjachin nia soo'omüin soo'opünaa tü nukuaippakat süpüla nütüjaanajachin aa'u müleka kaainjalashire'eya nia. Nnojo pünoujain namüin tü namüinjatkat pümüin. Süka jamüin, alatüsü suulia 40 wayuuirua ounjulaasüjatü sünain oukkajaa nüpüla süpüla o'utaa naa'in. Shiairua, aküjasü süchiki meküinyüü otta nnojolüinjatüin kasainjatüin nasüin süma'inru'u nnojolüin no'utüin naa'in Pablo sünain namüin: “Süsala waya nütüma Maleiwa nnojorule wekeraajüin sümaa tü wamakat”. Je maa'ulu yaa, keraajüshii ma'i. Shia ne'e na'atapajaka, anakaja pümüinjachin namüin na laülaayuukana. Je chi sülaülashikai surulaat, nüjütakalaka chi jintüikai sümaa nümüin nümüin sünain nnojolüin jaralüinjatüin nümüin amüin tü nüküjaitpakat nümüin. Chi sülaülashikai surulaat, neenajüin piamashii na nütüjeejanakana sünain nuluwataain naya süpüla nekeraajüinjatüin 200 surulaat tü suu'uikajatkalüirua, 70 amaajunnuu, otta 200 surulaat ka'apülajüshii wunu'u ke'ichisü kachueera satsatsü, süpüla o'unaa kalepa aikat Cesareamüin. Niapajirale'einya amairua süpüla ne'ejena Pablo. Nuluwataain sünain nüntinnajachin Pablo chamüin süka anakat akuaippa nüma'anamüin chi sülaülashikai tü mmakat Judea kanüliakai Félix. Je namaa, nuluwataain wane karaloukta, müsü sünüiki yaa: “Nütüma Claudio Lisias nümüin chi sülaülashikai mma, Félix, kojutshikai sütüma wayuu, tasaküin pia. Na judíokana, nata'ülüin paala wayuukai chii sümaa no'utajachin naa'in, shiasa tatüjaapa naa'u sünain wayuuin nia romano shi'yapashii, o'unüshi taya sümaa tü tasurulaatsekalüirua sünain tayu'lüin nia noulia. Süka tatüjaweein ma'i saa'u tü makat anainjee nia naküja achiki, tamaakalaka nia watta'amüin nanainmüin na laülaayuukana na'aka na judíokana na sulu'ukana tü kanüliakat Sanedrín. Süsalajeeshitaapa ne'e nia natüma nnojolüin lotüin tü nikirajakat anain süchiirua tü aluwataanakat anain nayakana judíokana. Nnojotsü kasain naainjalain saa'in wamüin ne'e wayakana romanokana su'utünajatkaleje anainjee naa'in, ja'itakaja'a ne'e süpüla tasürülüinjachin nia, nnojotsü yaa ne'e tü müinjatkat anainjee nia tatüma. Je süka kachiküin tamüin sünain anajiraain sünüiki no'uluku na judíokana nikiirajee süpüla no'utajachin naa'in, tajütüichipa nia pümüin. Te'itaain namüin na aküjashiikana nüchiki nantirajatüin pümülatu'umüin kasain wayuu tü nalü'üjaa achikü noo'omüin, i'raaichipaja'a nia pütüma”. Je na surulaatkana, maa aka tü münakat namüin, no'unirüin Pablo sa'wai chain nukua Antípatrismüin. Je waneemüin ka'ikat, na surulaat noo'ulikajanakana, ouyantüshii nachikua sulu'umüin tü shipiakat surulaat. Je na amaajunakana, naya wattaka o'unüin nümaa Pablo. Je nantapa Cesareamüin, naapüin tü karalouktakat nümüin chi sülaülashikai mma, otta ne'itaain Pablo najapulu'uya. Je chi sülaülashikai mma, süchikijee naashaje'erüin tü karalouktakat, asakinnüshi Pablo nütüma sünain jalaje'ewalin nia. Je nüküjapa nümüin cheje'ewalin nia Ciliciajee, nümüshi nia: —Taashaje'ereechi taa pia nantapa na aküjashiikana püchiki. Je süchikijee, nuluwataain sünain ni'rajünajachin aa'u sulu'u tü miichi eere nuluwataain niakai eepü'üle kepiain Herodes. Aluwataaushikana, capítulo 24. Sülatapa ja'rai ka'i süchikijee, Ananías chi laülaashikai napüleerua na sacerdotekana, antüshi Cesareamüin namaa no'uluku na laülaayuukana naa'u na judíokana. Je namaa antüshi wane wayuu pütchipü'ü kanüliashi Tértulo. Naainua antüshii süpüla aküjaa nüchiki Pablo nümülatu'umüin Félix chi laülaashikai sulu'u Judea. Ayu'nnüin Pablo nümülatu'umüin. O'ttotüjüitta'aya Tértulo sünain maa nüliajatü Pablo nümüin Félix. Anayaawatsüja'a pümüin piakai, piakai laülaashikalee sulu'u tü mmakat, piakai Félix, kojutshikai sütüma wayuu, sükajee tü kekiitaain pia süpüla tü a'yatawaakat. Jimatataasü saa'in tü mmakat wamüin pütüma, anouktaataasü wakuaippa sulu'u tü mmakat. Eepünaale waya, we'rüin waneepia tü paa'inrakat. Je soo'opünaa, talatüsü ma'i waa'in pümaa. Je suulia kajajüin tatüma pukuaippa süchiirua tü waashajaainjatkat achiki pümüin, tachuntüin pümüin kapülainjanain waya paa'in sünain paapajüinjatüin wanüiki motso'o. Wayuukai chi, wayuu süchirashi ma'i tü wayuukolüirua, nü'tta achikü mmakat sünain niiwa'ajüin saa'in tü judíokolüirua sükajee tü nikirajakat anain. Otta nia'aya shikiipü'üjanashi tü nümaajatkalüirua chi Nazaretje'ewai. Otta nuu'ulaküin naa'inrüin wane kasa mojushiika atüma nümüin Maleiwa tü miichi a'waajüleekat nia. Tü anuu wata'üla anainjee nia, wekeraajüinjatiaakaijee tü nukuaippakat sükajee tü e'itaanaka wapüleerua wayakana judíokana. Niataalakalaka emenaain Lisias chi sülaülashikai surulaat sünain niyujaain nia wama'anajee. Müshi nia wamüin sünain nantajanain pünainmüin piakai na aküjashiikana nüchiki chi wayuukai. Pütüjaweerü aa'u sünain shiimüin tü wamakat nüchiki püsakiijapa nia soo'opünaa. Je napüshua na judío eejanakana yala, wanaawasü nanüiki nümaa Tértulo noo'omüin Pablo. Je chi sülaülashikai tü mmakat, nüchuntakalaka süka najapü nümüin Pablo naashajaainjachin. Je Pablo, müshi yaa: —Sümaa wane kapüla aa'in, asouktüshija'a paala taya taa'ujiraa pu'upala piakai. Süka jamüin, tatüjaain paa'u sünain wayuuin pia kama'aichi yaa sulu'u woumain wayakana judíokana sünain akumajülüü sukuaippa wayuu. Maa aka sümüneerüin pümüin püsakiijüle süchiirua, polooichi ma'i ne'e taya ka'i piammüin süchiiruajee tantüin Jerusalénmüin süpüla a'waajaa Maleiwakai. Nnojoishi taya antüna aa'u sünain aa'ayajirawaa sümaa jaralü yaa. Nnojoishi taya eiwa'ajüin saa'in wayuu apüla cha'aya sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Ja'itakaja'a sulu'u tü ekirajüleekat na judíokana. Ja'itakaja'a sainküinpünaa tü pueulokat cha'aya Jerusalén, nnojoishi taya antüna aa'u sünain aa'inraa tü aa'ayajirawaakat otta tü eiwa'ajaakat saa'in wayuu. Wayuukat tüüirua, isasü süchiki shii'iyatüinjatüin pümüin sünain shiimüin tü süküjakat anainjee tachiki. Shiainja'a nnojolüin taataja aa'u puulia sünain shiain too'ulaküin tü akuaippa kanüliakat wopu jeket, tü anuu shokotüin naajüin. Too'ulaküin shia süpüla kojutüinjachin tatüma chi Maleiwakai, Namaleiwasekai na tatuushinuukana, süka tü taa'inrakat nümüin. Je nnojoishi taya oo'ulain suulia tanoujain sünain süpüshua tü ashajuushikat nütüma Moisés otta natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa. Otta taya'aya, anoujashi nünain Maleiwa sümaa ka'atapalain taya nünain maja'aka nayakana ka'atapalain sünain süso'iraajeerüin aa'in tü wayuu ouktüsükalüirua, makat aka wayuu eekai saa'inrüin tü anasükat otta türa eekai saa'inrüin tü mojusükat. Müshijase'e taya achajaain süchiki waneepia aneein taa'in nümaa Maleiwa otta sümaa wayuu suulia kasajüin samtajüin atüma taa'in. Süchikijee jera juya waraittüin taya sulu'upünaa wane mmairua, ouyantüshi taya tachikua toumainru'u süpüla asülajaa neerü namüin na wayuu judío müliashiikana otta sünain aapaa kasa nümüin Maleiwakai. Shiakaja ma'i ne'e taa'inrüin tü aapaakat kasa nümüin Maleiwakai sulu'u tü a'waajüleekat, süchikijee paala taa'inrüin tü ni'itaakat Moisés wapüleerua, tü wuleinjatkat akajee wakuaippa nu'upala Maleiwakai. Eejachi taya napüla wane judíoirua cheje'ewalii sulu'ujee tü mmakat Asia, nnojolüinja'a eejatüin wainma wayuu tamaa. Nnojoishi taya eiwa'ajüin saa'in jaralü yaa. Naya anakaja süpüla antaa yaa pümülatu'umüin, naküjaiwa tü kasain taainjalain, müleka eereje taainjala noulia. Nnojoliireje naya, anakaja namüle na yaakana müleka nantüle sünain kasain tü taainjalain so'u ka'ikat tia, tantinnakat o'u nümülatu'umüin na laülaayuukana sulu'u tü kanüliakat Sanedrín. Amaleeinja'a shiale taainjalain tü to'woolojoin pasanain nanain so'u ka'ikat tia sünain tamüin: Yaashi taya atüma so'u ka'i süpüla ekeraajünaa akuaippa jaralüinjatüin shia. Saaliijee tanoujain sünain süso'iraajeerüin aa'in tü ouktüsükalüirua. Naapapa Félix tü nümakat Pablo, je süka wainmain kasa nütüjaakat aa'u soo'opünaa tü wopu nünainjeejatkat Jesús, naawatkalaka paala tü nukuaippakat süpüla mapeena sünain nümüin: —Nüntapeena Lisias, chi sülaülashikai surulaat, taapeerü nünüiki otta tekeraajeetkalaka nukuaippa chi wayuukai jaralüinjatüin shia. Je nümakalaka Félix nümüin chi sülaülashikai surulaat atujeejachiikai sünain yalainjachin yaa paala Pablo süttüin atüma, shiasa nuu'ulaanüin nümünüinjachin sünain aa'inraa tü kasa naa'inreekat otta jutatajatüin nukuaippa napüla na kasakana nünain. Je mapa sülatapa wane ka'iirua, ouyantüshi Félix nüchikua sümaa tü nu'wayuusekat kanüliasü Drusila, wane wayuu judío. Neenajitkalaka Pablo. Naapajakalaka tü naashajaalakat Pablo soo'opünaa nukuaippa chi wayuu eekai nünoujain nünain Jesucristo. Shiasa nu'ttapa Pablo sünain naashajaain nümüin süchiki tü aa'inraa tü nüchekakat chi Maleiwakai, süchiki tü laülawaakat aa'in otta süchiki sünain süsalainjatüin wayuu saainjala nütüma Maleiwakai so'uweena wane ka'i, awatüsü naa'in Félix sütüma. Nümüshijese'e nia: —Pu'una pümata, teenajireechi taa pia taashipa takuaippa. Je Félix, eejüsü naa'in shii'iree naapeein neerü Pablo nümüin süpüla nüjütajachin nüchiki. Müshijase'e nia neenajirüin kojuyatua ma'i süpüla naashajaain nümaa sünainja'a eein naa'in shii'iree. Alatüsü piama juya sünain ayatataain neenajirawalin nia. Ekeraajüsüjese'e nüka'iya Félix sünain laülawaa saa'u Judea, je nii'iraka, o'ttüshi Porcio Festo. Je Félix, shii'iree talateein naa'in na judíokana nümaa, nnojoishi nüjüta achiki Pablo. Aluwataaushikana, capítulo 25. Je antüshi Festo sulu'umüin tü mmakat Judea, eejachire nia laülaain. Je apünüin ka'i süchikijee, o'unüshi nia yalajee Cesareajee chamüin Jerusalénmüin. Je yala Jerusalén, na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana namaa na nemiyo'usekana na judíokana, antüshii nünainmüin sünain namüin nümüin tü naküjakat anainjee paala nüchiki Pablo. Otta naya'aya nachuntüin wane kasa nümüin, müshii naya: —Talateerüje ma'i waa'in mmaa müleka püntirüle wamüin Pablo Jerusalénmüin süpüla shikeraajünajatüin nukuaippa yaamüin. Je tü nachajaakat achiki süka tüü, shia noutkajaainjanain nüpüla Pablo sulu'u tü wopukot süpüla no'utüinjachin aa'in. Je Festo, müshi nia namüin: —Chaa Pablo, süttüin atüma sulu'u tü püreesaapüleekat cha'aya Cesarea, otta ojuitteechi taya yaajee so'u palit ka'i chai takua Cesareamüin. Eeweesü o'unüin no'uluku tamaa na laülaayuukana ja'aka chamüin Cesareamüin, naküjaiwa je süchiki chamüin tü kasain naainjalain chi wayuukai müleka kaainjalashireje'eya nia. Je Festo, eeshi nia yala Jerusalén süpüla 8 ka'i eera otta 10 ka'i shiale. Je süchikijee, o'unüshi nüchikua Cesareamüin. Je watta'amüin, aikkalaashi nia süpüla akumajaa sukuaippa wayuu. Je nuluwataakalaka sünain nüntinnajachin Pablo nümülatu'umüin. Je nüntinnapa Pablo, tü judíokalüirua antüsüirua Jerusalénjee, arütkaasüirua nü'ütpa'amüin Pablo sünain nüküjain nüchiki sünain wattain saalin kasa mojusü tü naa'inrakat. Shia isain nachiki nee'iyatüin sünain shiimüin tü naküjakat amaa nüchiki Pablo. Otta Pablo, asouktüshi naa'ujiraa, müshi nia: —Tayakai, nnojotsü kasain taainjalain suulia tü aluwataanakat anain wayakana judíokana. Nnojotsü kasain taainjalain mojutkaleje akajee tatüma tü a'waajüleekat Maleiwa. Otta nnojotsü kasain taainjalain nuulia chi laülaashikai saa'u mmakat süpüshua, chi César münakai. Je Festo, shii'iree talateein naa'in na judíokana nümaa sünainjee tü nachuntakat paala, nümakalaka nümüin Pablo: —O'uneeshi pia Jerusalénmüin süpüla tekeraajüinjatüin pukuaippa chamü'inya. Nüsouktakalaka Pablo ni'ipajee: —Anii taya pümülatu'u piakai e'itaaushikai nütüma chi César münakai, acheküshi shikeraajünüinjatüin takuaippa yaa'aya. Maa aka pütüjaain saa'u, nnojotsü kasain taainjalain noulia na judíokana. Müleka eereje kasa taainjalain, anakaleje süpüla o'utünaa anainjee taa'in. Nnojoija'a taya ojunaain süpüleerua ouktaa. Akaajasa nnojorule shiimüin tü aküjünakat amaa tachiki, nnojolo joo jaralin laülaain taa'u süpüla taapünüinjachin namüin na judíokana süpüla no'utajachin taa'in. Sükajee wayuuin romanoshi taya apashii, tachuntüin to'unajachin nünainmüin César süpüla niainjachin ekeraajüin takuaippa. Niasa Festo, naashajaajiraakalaka namaa na nütujeejanakana kasain anain süpüla naa'inrüinjatüin. Je süchikijee, nümakalaka nümüin Pablo: —Saa'u püchuntüichipain niainjachin ekeraajüin pukuaippa César, tajütüichipaja'a pia nünainmüin. Je sülatapa je'ra ka'i süchikijee, Agripa chi aluwataashikai naa'u na judíokana, antüshi Cesareamüin sümaa Berenice sünain asakaa Festo. Je süka eein naka'iya yala, Festo nükülakalaka nümüin Agripa soo'opünaa tü nukuaippakat Pablo. Nümüshi nia: —Anii wane wayuu püreesashi'iya, nüpünala Félix. Shiasa wanaa sümaa chajachinkain taya Jerusalén, na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana namaa na laülaayuushiikana naa'u na judíokana, antüshii naya tanainmüin sünain naküjain tamüin süchiki tü kasain naainjalain naajüin otta sünain nachuntüin tamüin shii'iree tamüin nümüin sünain kaainjalainyain nia. Tamakalaka namüin sünain nnojolüin wakuaippain wayakana romanokana tü ni'itaanajachin ekii wane wayuu sünain kaainjalashinyain nia. Otta sümaa kasalajanain shia nümüin süpülapünaa nüntirünnüin namaa na aküjashiikana nüchiki, tü waa'inrüin süpüla nüsouktajachin naa'ujiraa shi'ipajee tü aküjünakat amaa nüchiki. Müsüjese'e mayaain nantüin, nnojotsü eeku'umüin tatüma. Waneemüin ka'ikat, aikkalaashi taya süpüla akumajaa nukuaippa. Tasaajitkalaka nia ne'ipamüin. Nayasa ne'e na antüshiikana sünain aküjaa süchiki tü kasain naainjalain, nnojotsü neweetirüin achiki wane kasa noo'omüin eekai mojuin ma'i tü te'ita'ayaakat aa'u paala shiain naainjalain. Tü neweetitkat ne'e achiki noo'omüin, shia nnojolüin wanaawain nukuaippa sümaa nakuaippa sünain anoujaa nünain chi Namaleiwasekai. Otta wane'eya, shia nüchiki wane wayuu ouktatüjüinma'a kanüliashi Jesús. Shiasa nüküjain Pablo nüchiki sünain katüin no'u. Je süka nnojolüin tatüjaain saa'u jamüinjatüin tatüma süchajaaya sukuaippa kasa makat aka tüü, tasakitkalaka Pablo sünain müleka nücheküle nu'uneein Jerusalénmüin süpüla nikeraajünüinjachin akuaippa chamüin sünainjee tü aküjünakat amaa nüchiki. Je shiakalaka nüchuntüin jimatüin tü nukuaippakat atüma süpüla niainjachin ekeraajüin shia César, chi kojutshikai sütüma wayuu maleekalia. Jiraakalaka nia tasürülirüin sümaa tanajirüin naa'u. Shia ta'atapajaka ne'e eepa süpüla tajütajachin nia nümüin César. Niasa Agripa, nümakalaka nümüin Festo: —Anakaja taapajüle nünüiki chi wayuukai. Je Festo müshi nümüin Agripa: —Watta'aya ne'e paapajeerü nünüiki. Shiasa mapa watta'amüin, antüshi Agripa sümaa Berenice otta na nümaatalakana sümaa a'anaaushin ma'i naya. Shiasa wanaa sümaa nekerolüin süpa'amüin tü miichi eeinjanale naya noutkajaain, shii'iyatünakalaka namüin sütüma tü wayuu namaajatkalüirua sünain kojutüin ma'i naya atüma. Eejana namaa na sülaülashiikana surulala otta na wayuu emiyo'useekana sulu'u tü pueulokat. Je Festo, nüsaajitkalaka Pablo. Je nüntapa, nümakalaka Festo nümüin Agripa: —Laülaashikalee Agripa otta jia wayuuinnua yaakana wamaa süpüla ka'ikat tüü, jiraa joo wayuukai chira tantirüin jümüin, napüshua na judíokana nantirüin tamüin nüchiki sünain kaainjalain nia. Nantirüin shia tamüin cha'aya Jerusalén, maa aka nantirüin shia tamüin ya'aya Cesarea. Mojolooinsalii naya nekiiseru'u nüchiirua shii'iree nu'utünajachin aa'in. Je sünnojolüin kasain naainjalain saa'in tamüin anakaleje süpüla nu'utünajachin anainjee naa'in. Jamaleeinja'a, maa aka tü nüchuntakalaja'a ne'e niakai niainjachin César, chi kojutshikai sütüma wayuu, ekeraajüin nukuaippa sünain jaralüinjatüin shia. Tajütataaichipaja'a nia nünainmüin, tamakalakaja'aya taa'in tale'eru'u. Je süka nnojolüin tatüjaain saa'u tü kasain naainjalajattain tatüma nümüin César, anii nia tantirüin jümüin joolu'u pümüinreeja'a ma'i piakai laülaashikai Agripa süpüla eeinjatüin tü tashajüinjatkaleje nüchiki süchikijee püsakiijain nia. Malaayaakai saa'in tamüin nüjütünüin wane wayuu eekai püreesashin sümaa nnojolüin süküjünüin tü kasain naainjalain. Aluwataaushikana, capítulo 26. Nümakalaka Agripa nümüin Pablo: —Jutatüsü süpüla pümüinjachin tü pünüikküjatkat paa'ujiraa. Je Pablo, niyale'erüin najapü sünain nu'ttüin sünain aashajawaa, müshi nia mayaa: —Anata'aleesü saa'in tamüin yaain taya süpüla ka'i tüü sünain aashajawaa pümülatu'u piakai Agripa, piakai aluwataashikai waa'u, süpüla tasouktajachin taa'ujiraa suulia süpüshua tü naküjakat amaa tachiki na judíokana. Anasü tamüin süka pi'raajüin ma'i tü wakuaippakat wayakana judíokana otta pi'raajüin ma'i tü sukuaippa tü wanoujiakat ke'epütkat wa'ülüjirawaa achiirua. Tachuntakalaka pümüin paapajüinjatüin ma'i süpüshua tü tamüinjatkat pümüin. Napüshua'ale'eya na judíokana, natüjaa aa'ulu jamüin takuaippa jintülijeeiwa'aya taya, na'aka na judíojiraakana wanaa tamaa cha'aya toumainru'u otta cha'aya Jerusalén. Otta nayaya, kaka'iyaichi taya natüjaain aa'u sünain shiain too'ulaküin waneepia nakuaippa na fariseokana. Eekaja'a shia süpüla namüin pümüin sünain shiimüin müleka nacheküle naküjeein. Wayainaja'a wayakana fariseokana, alana'aleeka'a sünain ekeraajaa sümaa tü nuluwataakat anain Maleiwa noulia napüshua na waneeirua judíokana. Yaashi taya atüma joolu'u sünain ekeraajünaa akuaippa. Shiaja'a ma'i ne'e süka ka'atapalain taya sünain tü pütchi pansaakat paala nütüma Maleiwa namüin na watuushinuukana. Napüshua na wawalayuu polookana piammüin shi'ipapa'a nuu'uliwo'u Israel, na'atapajüin nikeraajüinjachin Maleiwakai namüin sümaa tü nüküjakat achiki paala, tü naa'inrajatkat nükajee chi nüneekajalakai. Müshiijase'e naya aa'inrüin nümüin Maleiwa so'uka'i otta sa'wai tü kasa kojutkat aka nia natüma. Sünainje'eya ne'e tü ka'atapalaakat, laülaashikalee, naküja achikichi taya joolu'u na judíokana. ¿Jamüshiikai jia isakalaka jüchiki jünoujain sünain nüso'ire'erüin saa'in wayuu Maleiwakai? Majachi tayakai paala, shiayaa taajüin ta'yataainka ouktiraainjachin taya süchiirua aa'inraa kasa mojusü noo'omüin na anoujashiikana nünain Jesús chi Nazaretje'ewaikai. Shia ta'yataaka maa paala tüü cha'aya Jerusalén, sulu'u nayain kaapajalain tamüin shikii na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana. Tapüreesajirüin wainma no'uluku na anoujashiikana. Je nanain na eekana o'utünüin aa'in, eejachi taya apashii sünain aapaa tanüiki sulu'u shia'inya anain tüü. Wainmatua müliaatajüin naya tatüma sulu'upünaa süpüshua tü ekirajüleekat na judíokana shii'iree mojeein nanüiki nümüin Jesús sünain namüin: “Nnojoishi niain chi nüneekajalakai Maleiwa”. Üttüsü ma'i taa'in noo'omüinrua. Ashutatataatshijese'e taya sulu'upünaa pueulo sainküin mma nnojotkat noumain na judíokana sünain olojoo nachiirua. So'u maa wane ka'i sulu'u nayain kaapajalain tamüin shikii otta sulu'u nayain ke'inaajalain shia tajapulu'u na laülaashiikana na'akajee na sacerdotekana, o'unüshi taya Damascomüin süpüla aa'inraa tüü. Shiasa sulu'u tü wopukot, laülaashikalee, kale'o ma'i ka'ikat, te'rüin wane luuso'u chejeejatü sirumalu'ujee katsüinsü ma'i suulia nuwarala ka'ikai. Ootoloolo müsü pasanainjaakalaka taya süchiki wanaa namaa na tamaajanakana. O'nnojooshiijase'e waya wapüshua mmolu'u otta taapakalaka wane pütchi müsü tamüin süka pütchi hebreo: “Saulo, ¿jamüshi taya pümüin müliakalaka ma'i taa'in pütüma? Müshi aka pia saa'in tü paa'a e'ikaajakat sütüma kojunainrü'ü ne'e süsa'a saa'awaa wanaa sümaa süsa'ijünüin achüitpa'a süka ojia. Pasiruaajiraashi ne'e pia pukuaippa sünain püchechaja'alaain toulia”. Asakitshijase'e taya: “¿Jarai pia, laülaashikalee?”. Asouktüshijase'e chi Senyotkai ta'ipajee: “Taya Jesús, chi müliakai aa'in pütüma sünain pulojüin ma'i süchiirua tü wayuu tamaajatkalüirua. Pütamaapa, püsha'walaa. Ee'iyataashi taya pümüin süpüla te'itaainjachin pia süpüla tachepchia otta süpüla püküjainjachin süchiki tü pi'rüitpakat joolu'u otta tü pi'reetkat. Tee'iyataapeena tamaa pümüinya. Tayu'leechi pia suulia tü kasa eekai naa'inreein püka na judíokana otta noulia na gentilekana'aya. Na'anaa tajütüinjachin anainmüin pia joolu'u. Tajütüin pia nanainmüin süpüla pükaaliijüinjanain naya sünain ayaawataa saa'u tü shiimüinkat süpüla nayu'nnajanain sa'akajee tü piyuushikat sünainmüin tü waratshiikat otta süpüla nnojoliinjanain naya ayatüin suupünaa nüpülain Satanás. Niainjachin nachajaain achiki Maleiwakai. Je yalejee sünainjee nanoujain tanain, moteerü naa'in niakai naainjala süpüla eeinjanain naya apashii sa'aka tü nüchooinkat nükatatkat suulia saainjala, müsü tü nünüikikat tamüin. Toonookoloja'aka, laülaashikalee, sümaa süpüshua tü nümakat tamüin chi ee'iyataashikai tamüin sirumalu'ujee. To'ttokoloja'aya sünain aküjaa namüin na judíokana palajanale'eya Damascojee, je süchikijee Jerusalénmüin, je sainküin süpüshua tü mmakat Judea o'ttata'aya namüin na gentilekana, sünain nayaawajaainjanain suulia naainjala, sünain nee'irataainjanain nünainmüin Maleiwakai otta sünain naa'inrajatüin kasa nee'iyatajatkat aka sünain shii'iranajaanüin naa'in. Shiaja'a ne'e, taa'inrakaja'a tüü, tü anuu nata'ülirüin anainjee taya na judíokana cha'aya sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa otta no'uteein anainjee taa'in. Je sükajee nükaaliijain taya Maleiwakai, aniiyüija'a taya ayatüin sünain aküjaa nünüiki sümüin wayuu süpüshua'ale'eya nünainjee chira wayuu eekai mojutüin nünainmüinre'eya chira eekai kojutüin sütüma wayuu. Nnojotsü kasain tamüin namüin yalajeeru'u suulia tü namakat na nünüikimaajanakana Maleiwa otta tü nümakat Moisés sünain shiain alatajatüin. Namüin sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa sünain müliainjachin otta nu'utünajachin aa'in chi Nüneekajalakai Maleiwa otta sünain nüso'iraainjachinja'a aa'in süchikijee ouktaa. Je naküjain nüchiki sünain nii'iyatüinjatüin sünain eein tü o'ttawaakat suulia waainjala wapüleerua wayakana judíokana otta na gentilekana, sükajee niain palajachin sünain oso'irawaa aa'in. Wanaa sümaa nümüin Pablo tüü naa'ujiraa, nümakalaka Festo nümüin nikiiseru'u: —Mamainnaichi pia, Pablo. Mamainnaichi pia sütüma waneepiain pia sünain ekirajawaa sünain karaloukta. Nümakalaka Pablo nümüin: —Nnojoishi taya mamainnain. Anashi taya, Festo, piakai kojutshikai sütüma wayuu. Tü tamakat, kasa lotüsü sümaa shiainja'a tü shiimüinkat. Jira'asa Agripa, chi aluwataashikai saa'u wayuu, nütüjaa aa'ulu tü kasa anuu taashajaain achiki. Müshijase'e taya aashajaain sümaa nnojolüin kasain taa'u achiki yaa nu'upalapünaa. Tatüjaashaata aa'uchi nia sümaa nütüjaain saa'u tüüyaalai taashajaakat achiki noo'opünaa Jesús, süka nnojolüin sülatüsüin sulu'u wane mma eekai me'raajuuin. Nümakalaka nümüin Agripa: —Piakai laülaashikalee, ¿pünouja anainrü tü namakat na nünüikimaajanakana Maleiwa? Tatüjaa aa'ulu sümaa pünoujain. Nümakalaka Agripa nümüin: —Nnojoija'a taya piyunküinjachin maalü süpüla pünoujiraa sünain niain Cristoin paajüin chi wayuu kanüliakai Jesús. Nümakalaka Pablo nümüin: —Maalü, otta eepünaale ne'e shiale nücheküle Maleiwa, nnojoija'a piainjachin ne'e anoujain pümüiwa, laülaashikalee, maa aka taa'in, müinjanaya anoujain napüshua na yaakana süpüla ka'i tüü sünain aapajaa tü tamakat. Shiasa nnojoliinja'a müinjanain jia aka taa'in sünain püreesaa atüma sünainjee anoujaa. Shiasa nütamaataalaka chi aluwataashikai saa'u wayuu, o'ttataalaja'a chi sülaülashikai tü mmakat Judea sümaa Berenice otta na waneeinnua laülaayuukana eejanakana yala namaa. Nakatalaakalaka mamüin aka türa sünain aashajirawaa soo'opünaa tü nukuaippakat Pablo. Majiraashii naya: —Nnojotsü kasain naainjalain chi wayuukai tü anakaleje anainjee süpüla nu'utünajachin aa'in. Ja'itakaje ne'e süpüla yaainjachin nia püreesain watüma nnojotsü. Nümataalakalaka Agripa nümüin Festo: —Ajütünakaija'a achiki chi wayuukai müleka nnojorule nüchuntüinya ne'e niakai niainjachin César ekeraajüin nukuaippa. Aluwataaushikana, capítulo 27. Je sümünapa wamüin, anashii nüjütünüle chamüin sulu'umüin tü mmakat Italia. Naapünakalaka Pablo namaa na waneeinnua püreesashiikana najapulu'u wane sülaülashi 100 surulaat sulu'ujee tü waneekat shi'ipa surulaat kanüliakat Nüsurulaatse César münüin. Je chi sülaülashikai surulaat Julio nünülia. O'unüshiijese'e waya sulu'u wane anua cheje'ewat sulu'ujee tü pueulokat Adramitio. Wane anua yapairü ma'i süpüla o'unaa sulu'umüin tü süsha'wajülekalüirua anua cha'aya Asia. Je eejachi wamaa Aristarco, wane wayuu cheje'ewali sulu'u tü pueulokat Tesalónica sulu'u tü mmakat Macedonia. Je watta'amüin, antüshii waya sulu'umüin tü süsha'wajülekat anua cha'aya Sidón eejachire naa'inrüin Julio wane kasa anasü nümüin Pablo sünain nuu'ulaain nia nuwarainjaain saa'u tü nütünajunnuukat otta naapünajachin amüin natüma tü che'ojaakat nümüin. Ojuittüin waya yalajee Sidónjee. Asira'iraashii waya sümaalu'upünaa tü mmakat kanüliasü Chipre pasanainpünaa sünain palaakat suulia tü jouktaikat süka wapanapajeein shia. Je alatüin waya sü'ütpünaa tü mmakat Cilicia otta Panfilia. Antüshii waya Miramüin, wane pueulo sulu'u tü mmakat Licia. Je yala, chi sülaülashikai surulaat, nünta anainrü wane anua cheje'ewalü sulu'ujee tü pueulokat Alejandría o'unajatü Italiamüin. Je no'onoojeetkalaka waya sulu'u süpüla ayatataainja'a waya sünain tü o'unaakat. Süpüla kojuya ka'i, ayatshii waya o'unanajüin sümaa nnojolüin wountaain akua sütüma tü jouktaikat. Antüshiija'a waya mojusheeka sulu'umüin tü pueulokat Gnido. Je süka mojulaajüin tü jouktaikat wamüin, chakuwalajaashii waya suulia wasaajaain shiyaama'apünaa Creta, tü mma pasanainkat sünain palaakat. Alatüin waya süpa'apünaa tü mmakat Salmón. Asira'iraashii waya sümaalu'u Creta. Antatataalüin waya mojusheeka sulu'umüin wane mma yaa'aya ne'e sulu'u Creta, kanüliasü Buenos Puertos, sü'ütpa'asü tü pueulokat Lasea. Je süka wattairüin saalii ka'i tü alatakat, mojutaairü saa'in o'unaa shirokupünaa tü palaakat süka sülü'ülaain sükalia tü juyapuulin mmapa'akat. Shiimüin tüü, süka sülatirüin tü ka'i saamajakat o'u tü judíokalüirua juyawai. Müshijase'e naashajaalain Pablo namaa süpüla jimatajanain waya yala'aya. Müshi nia namüin: —Wayuuinnuaa, mojusüsa saa'in tamüin o'unaa, wainmeerü kasa amülo'uikat watüma. Nnojoleerü shiain ne'e amülo'ulüin tü anuakat sümaa tü süisekat. Eeshi'iya ne'e süpüla ouktüin waya'aya. Je chi sülaülashikai surulaat, nia noonooka amaa ma'i chi sülaülashikai otta chi süchupeetsekai tü anuakat nuulia Pablo. Je süka mojuin tü süsha'wajülekat anua yala süpüla walatirapünaain yala tü juyapuulin mmakat, kojuya na paa'inwakana sünain shia'inya anain wojuittajanain yalajee je woo'ulaküinjatüin wantüin Feniciamüin, wane mmaya'a sulu'u Creta, süka eein wane süsha'wajüle anua yala eere kaanüküin tü mmakat süpüla tü palaakat. Je tüü, kache'esü wane süche'ekat wopumüinsü palaapünaalu'u otta wane süche'ewala'ata wopumüinsü uuchipünaalu'u. Antüshii waya yalamüin süpüla walatirüinjatüin tü juyapuulikat yala'aya. Je süka suwawalaain jiyattaa wane jouktai uuchejeekana, anayaairü süpüla ayatüin waya sünain o'unaa naajüin, najarattirüinjese süchikua sulu'umüin tü anuakat tü karapinkat. O'unüshii waya sünain pejepünaainja'a waya sünain sotkat palaa. Je yaaulerü süchikijee wojuittüin, antüsü wane wawai wanain palaajeekuat wiinnaalu'u. Sünainjeejatü tü mmakat shi'yaatirüinjase'e ma'i tü anuakat wamaa otta sülü'üjainjese'e waya. Je süka isain wachiki shi'ipapa'akain watüma tü anuakat shi'ipajee tü wawaikat, waawalüitpa wakuaippa süpüla tü wawaikat eepünaale ne'e waya sülü'üjüin. Alatüshii waya shiyaama'apünaa wane mmachan pasanain sünain palaakat kanüliasü Cauda eejatüle jiyattaain saa'in tü wawaikat. Je süchipünaa waa'in wamüliala, wainküin wo'ote'erüin sulu'umüin tü anuakat tü anuachan sükorolokat. O'otooin shia watüma wakaaliijain tü anuakat süka jiiku suulia saawaja'alaain sükorolo süpüla su'walakaja'alaain. Je mapa süka mmolüin naya seema sütüka'alaain tü anuakat sünain tü mma kanüliakat Sirte, wane jasai ko'otsü süle'eru'u palaakat, nasiratitkalaka tü wuniakat unapümüinkana'aya suulia tü wawaikat. Je noo'ulaakalaka tü anuakat su'unüin sütüma tü wawaikat. Je waneemüin ka'ikat, ayatsü katsüin woo'omüin tü wawaikat. Nojunitkalaka süpüshi süise tü anuakat shirokumüin tü palaakat süpüla jamaamainjatüin shia. Je apünüinpa ka'i sünain waraittüin waya, na anuapü'ükana'aya ne'e nojunataainja'aya tü sükorolokot tü anuakat tü nnojotkat ja'ijaain ma'i. Süpüla kojuya ka'i, nnojoishi ee'iyalaain chi ka'ikai otta tü jolotsükalüirua. Je sütümajee tü wawaikat a'yaatirakat ma'i wamaa tü anuakat, nnojolüitpa we'itaain sünain wo'ttaainjanain. Je süka kojuya ka'i walatitkat sümaa nnojolüin kasain weküin, nütamaakalaka Pablo sünain nüsha'walaain pasanain wanain wapüshua. Müshi nia: Wayuuinnua, müleka jaapaalüinkaje tamüin tü tamakat jümüin sünain nnojolüin wojuittajanain Cretajee, nnojoluje we'rüin tü müliaa we'rakat maa'ulu otta nnojoluje kasain amüloulin jütüma. Je joolu'u, jalia jia, jüchechera jaa'in, süka jamüin, nnojoleerü jaralüin ouktüin ja'akajee. Mayaainje shieerüin amüloulin tü anuakat woulia. Aippa'ainka, ee'iyataashi tamüin wane aapiee nüma'anajeejachi chi Maleiwakai, chi Maleiwa laülaakai taa'u sulu'u taa'inrüin nümüin tü kasa kojutkat aka nia tatüma. Müshi nia tamüin: Pablo, nnojo mmolüin pia. Nnojoleechi pia nuu'ulaain Maleiwakai ouktüin süka püntajachi'inya ma'i nümülatu'umüin César, chi laülaashikai, süpüla püsouktüinjachin paa'ujiraa. Otta pünainjee, nnojoleerü nuu'ulaain Maleiwakai ouktüin tü wayuukolüirua yaakat pümaa sulu'u tü anuakat. Je sünainjee tü nümakat tamüin, tamüshii jia: Jalia jia wayuuinnua, jüchechera jaa'in, tanoujain sünain müinjatüinya wakuaippa nütüma Maleiwakai, maa aka tü münakat tamüin. Shiasa sütükaajeerüinja'a tü anuakat wamaa saa'ujee wane mma pasanain sünain tü palaakat. Shiasa so'u wane ai, shikeraajapa tü 14 ai waa'u sünain tü o'unaakat, sünain walü'üjaatünaku'u wamünüin sütüma tü jouktaikat shirokupünaa tü palaakat kanüliakat Adriático. Maa aka süse'eru'u aikat, antajüsü nale'eru'umüin na anuapü'ükana sünain pejein waya sünain sot tü palaakat. Noo'ulakakalaka je'tsüin shiino'u tü palaakat, eekalaka shia 20 tüna. Je mamüin aka türa, noo'ulaküin shia süchikua'aya. Je eekalaka shia 15 tüna. Je süka mmolüin naya seema no'onoojüin saa'u tü ipa joyojoyotkat shiroku palaa. Nojutüin pienchisü ka'rapin, yaasü shia nojutüin süchiiruajee tü anuakat süpüla shiiyalaainjatüin sükua. Je shapatsü ma'i naa'inrua shii'iree ja'yuumaatüin. Nayasa'a na anuapü'ükana, a'luwataweesü naa'inrua sulu'ujee tü anuakat. Nojutirüinjase shirokumüin palaakat tü anuachan sükorolokot tü anuakat sümaa shiainjatüin nayurulüin süpüleeruajee tü anuakat tü süpükalüirua tü ka'rapinkalüirua. Niasa'a Pablo, naapitkalaka chi sülaülashikai surulaat otta na nasurulaatsekana sünain nümüin namüin: Müleka nnojoliire makatüin nala wayuukana wamaa sulu'u tü anuakat, nnojoleena o'ttaain jia. Naya, anoojakalaka na surulaatkana tü süpükat tü anuachankat sünainjee tü anuakat sünain najünaain süchiki. Je eeiwa'aya aikat, Pablo, naashajaa amaana naya napüshua'aya süpüla neküinjanain. Müshi nia namüin: Alatüirü 14 ka'i jaa'u sünain nnojolin jikakai aa'in, sünain shiataainja'a ja'atapajüin ma'i kaseerüin alatüin mapeena. Anashii müleka jiküle, jütsüinru'uiwa jia süpüla jiyu'laainjanain suulia tüü süka anakat akuaippa. Nnojoleechisü jaralüin jamüin, eeyaa ne'e jaraleechin pasiruaain. Je süchikijee nümüin tüü, naapaainjase wane pan sünain naapüin analu'ut nümüin Maleiwakai saa'u yala no'upala napüshua'ale'eya. Je sünain nüshataain shia, aka'ajaa namüin. Je yalejee, atütülaashii naya napüshua sünain eka'iree. Nekinnakala ja'aka napüshua. Eeshii waya wapüshua 276 sulu'u tü anuakat. Ne'ikapa naa'in sünain ekaa nojunain tü trigokat shirokumüin tü palaakat süpüla jamaamainjatüin tü anuakat. Je ja'yuupa, na anuapü'ükana nnojotsü nayaawatüin tü mmakat eejanale waya. Akatsa shiain ne'rüin wane sot tü palaakat, jutatshiisü eere kaanüküin tü mmakat süpüla tü palaakat. Shiajese'e naapa'aka sulu'u shiain anain noo'ulaküinjatüin nawatirüin tü anuakat sünainmüin tü sotkat palaa. Naya, anoojüinjase'e tü süpükalüirua tü ka'rapinkalüirua sünain noo'ulaain shiairua yala'aya. Je nasiwatakalaka tü wunu'u apalaittiajatkat sünü'ü tü anuakat süpüla ne'itaainjatüin shia süchikua shirokumüin tü palaakat. Nawatalüin iipünaamüin süpüla tü jouktaikat tü wunia yaakat süpüleeruajee. Chakuwaliikalaka wasünajüin sünain tü sotkat palaa. Shiasa ne'e tü anuakat, so'otookalaka saa'u tü jasai ko'otüsükat süle'eru'u tü palaakat. Eejatüle sütükaain. Yalairüja'a shia ju'ttüin süka shi'ichikat sünain tü mmakat. Yaakalia ajuichijaain sa'ata tü anuakat yaa süchiiruajee sütüma sütsüin tü süshikat palaa. Nayasa'a na surulaatkana, jülüjasü naa'in no'uteein naa'in na püreesashiikana suulia isajüin naya shirokupünaa tü palaakat. Akatsa'a nnojolüin nuu'ulaain chi sülaülashikai surulaat naa'inrüinjatüin shia süka kateein no'u Pablo nütüma. Shiakalaka ne'e naapüin ekii nojunuujainjanain palajana shirokumüin tü palaakat na eekai natüjüin katünaa süpüla nantajanain jososhiipa'amüin. Otta na waneeinnua no'unajanain süka taapüla otta süka sa'ata'ata tü anuakat. Je mayaa, antüshii waya wapüshua jososhiipa'amüin süka anakat akuaippaa. Aluwataaushikana, capítulo 28. Wojuittapa wapüshua jososhiipa'amüin, watüjaa aa'ulu sünain Maltain sünülia tü mmakat eejanale wo'otüin. Na wayuu yalaje'ewaliikana sulu'u tü mmakat pasanainkat sünain tü palaakat, anashaatashii ma'i naya wamüin. Wantaiwa'aya, nachuajakalaka siki miyo'ushaata ma'i suwarala natüma süpüla waatturajüinjanain wapüshua süka sü'itüin tü juyakat otta alin tü jemiaikat. Je Pablo, chashi okotchijüin wunu'u jutsü, je nujunakalaka shia so'umüin tü sikikat. Shiasa yalajee sünainjee tü wunu'u nükotchijanainkat, suju'iraakalaka wane wüi ouktasiroo süpüleerua süsa'ülü tü sikikat sünain sükacheraain sünain tü najapükat. Je na wayuu yalajanakana sulu'u tü mmakat, ne'rapa tü wüikat kachetüin sünain najapü Pablo, majiraashii naya: —Eekajaa eera wayuukai chii, wounyuushi eera süchiki wayuu. Müshijase'e nia nnojolin shipije'ereein tü maleiwa süpü'üyaka kasalajana atüma sümüin saainjala wayuu, chi o'ttooshi paala suulia ouktaa shirokujee tü palaakat. Je Pablo nujutatajaain tü wüikat so'umüin tü sikikat, je nnojoitaainja'a nia jamüin süchikijee süchotüin. Napüshua na'atapajüin nüshushujaainjachin otta nujutüinjachin mmolu'u shiale sünain ouktüin sütümajee tü shiweneenasekat. Süchikijee watta namaa sünain ne'rajüin naa'u otta ne'rüin nia sünain nnojolüin jamüin nia, a'wanajaasü naa'in noo'omüin Pablo. Majiraashii joo naya. Je yala, pejee sünain tü eejanale waya, eesü wane mmairua nükorolo chi wayuu laülaashikai yala sulu'u tü mmakat Malta, kanüliashi Publio. Je chi wayuukai, kapülashii waya naa'in. Neenajaakalaka waya nipialu'umüin. Chajanaka waya nüma'ana so'u apünüin ka'i. Je yala, eejachi chi nüshikai Publio, jületiraain sümaa ayuulii, ja'isü ma'i nüle'eru'upünaa, otta e'iijashi nia isha. Nu'unakalaka Pablo sünain nünalüin nia. Je süchikijee naashajaain nümaa Maleiwakai naa'u, ni'itaakalaka najapü naa'u otta anakalaka nia nütüma. Je sulu'ujee tüü, antüsü tü waneeirua ayuuisükalüiruaya'asa eejatkat yala sulu'u tü mmakat. Je anasü tüüiruaya nütüma Pablo. Saa'u talatüin ma'i naa'in wamaa, nasülajüin wainma kasa wamüin wayakana. Je mapa, wo'unajanapa naapüin wamüin süpüshua tü kasa cho'ujaajeetkat wamüin sulu'upünaa wopu sünain tü o'unaakat. O'unüin wayaja'a süchikijee walatirüin tü apünüinkat kashi yala sulu'u tü mmakat. O'unüshii waya yalajee sulu'u wane anua yalajataja'a alatirüin tü juyapuulin mmapa'akat. Je shia, wane anua cheje'ewat sulu'ujee tü pueulokat Alejandría. Otta shia, kanainsü no'uyaakua na maleiwaya senkeyuukana kanüliakana Cástor otta Pólux yaa shi'ipo'unain. Antüshii waya sulu'umüin süsha'wajüle anua sulu'u tü pueulokat Siracusa eejanale waya makatüin süpüla apünüin ka'i. Je yalajee, o'unüshii waya sünain pejepünaain waya sünain sot tü palaakat. Antatataalüin wayaja'a sulu'umüin tü pueulokat Regio. Je waneemüin ka'ikat, awawatsü wane jouktai uuchejeekualü. Ojuittüshiijese'e waya antatataalüin watta'amüin sulu'umüin tü pueulokat Puteoli. Je yala sulu'u Puteoli, wanta anain na wane anoujashii. Na anaa, a'alijirüin waya süpüla makatüinjanain waya namaa süpüla wane semana. Je yalajee, o'unüinapainja'a waya Romamüin. Yalajee Romajee, na anoujashii yalajanakana, naapapa wachiki sünain wantajanain, o'unüshii naya wapanapa sünain na'atapajüin waya sulu'u tü pueulo kanüliakat Foro de Apio. Otta waneeinnua, eekai wane atunkapünaale kanüliasü Tres Tabernas sulu'usü tü wopukat. Je ni'rapa Pablo na anoujashiikana, aapüshi analu'ut nümüin Maleiwakai. Otta anatchonsü naa'in namaa. Je wantapa Romamüin, oo'ulaanüshi Pablo kepiain sulu'u wane miichi nümüiwa nümaa waneeshichon surulaat e'rajüshi naa'u. Apünüin ka'i süchikijee nüntüin Pablo Romamüin, neenajirüin na nemiyo'uyuusekana na judíokana chajanakana Roma. Je yaapa naya jutkatüin, nümüshii naya: —Wa'lemüinyuwaa, nnojotsü kasain taainjalain noulia na judíokana, ko'ulukukana taya otta jiakana. Ja'itakaja suulia tü akuaippa nanainjeejatkat na watuushinuukana, nnojotsü kasain taainjalain. Soo'opünaa nnojolin kasain taainjalain, ata'ünnüshi taya cha'aya Jerusalén süpüla püreesaa atüma. Je chajee alatinnüshi taya najapulu'umüin na laülaayuu romanokana. Je naainnua, süchikijee nasakiijain taya sünain tü takuaippakat, najüteeya achiki chaje'e taya, süka nnojolin nantüin sünain tü kasa anakaleje süpüla o'utünaa anainjee taa'in. Akatsa'a nayoukta achiki na judío chajanakana tü tajütünüinjachin achiki, tü anuu kasirüin takuaippa tachuntajachin sünain niainjachin ekeraajüin takuaippa César. Nnojotsü shiain süka eein tü taküjainjatkat amaa nachiki na judíokana wanaa tamaa nümüin. Shia ne'e süka tasouktajachin taa'ujiraa nümülatu'umüin. Tü teenajitkat apüla jia, shia süpüla te'rüinjanain jia otta taashajaainjachin jümaa süka yaain taya püreesain sünainjee aküjünaa achiki sümaa kasa nnojotkat taa'inrüin. Jütüjawee aa'ulu tatüma sünain yaain taya püreesain sünainjee anoujaa sünain nüntüichipain chi nüneekajalakai Maleiwa, chi wa'atapajakai wayakana nuu'uliwo'ukana Israel —namakalaka nayakana nümüin. —Wayakana, nnojoishii waya antüin amüin karaloukta chajee Judeajee püchikimaajatü. Ja'itakaja na wayuu judío antakana yaamüin chajee, nnojotsü kasain naküjain amaa püchiki. Otta nnojotsü jamüin nanüiki poo'opünaaya. Wayakana, waapajee amüinrü pünüiki jamüin paa'in noo'opünaa chia wayuukai, chi nüneekajalakai Maleiwa paajüin. Watüjaa aa'ut sünain mojuin sünüiki wayuu maleekat sümüin tü jünoujakat anain jiakana nümaajanakana chia wayuukai. Je ne'itaakalaka wane ka'i nümüin Pablo tü anuu nantüin o'u sünain wainmain naya nünainmüin eejachire nia kepiain. Watta'ajee maalü sünainmüinre'eya motsopa ka'ikat, Pablo aküjashi namüin süchiki tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa, nüküjain namüin noo'opünaa Jesús sükajee tü nüshajalakat Moisés otta na nünüikimaajanakana Maleiwa sulu'u türa karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa shii'iree nanoujeein nünain Jesús sünain niain chi nüneekajalakai Maleiwa. Waneeinnua nanoujain nümüin tü nümakat. Otta wane ne'ipa, nnojotsü nanoujain. Je sünain nnojolüin wanaawain nanüiki soo'opünaa tü nümakat Pablo, o'unayaa müshii naya. Je nnojoliiwa'aya na'walakajaain, nümüshii naya Pablo: —Shiimüinja'aya tü nümakat chi Naa'inkai Maleiwa nümüin Isaías, chi nünüikimaajachikai Maleiwa, süpüla nümüinjatüin shia namüin na jutuushinuukana tü nümakat mayaa: “Pu'unapa sünainmüin wayuukalüirua tüü pümaiwa sümüin: Naajüin Maleiwakai, ja'itatataairü ma'i jaapüin otta ji'rüin, nnojottataaleerü jiyaawatüin aa'u. Pümapa tüü sümüin süka jamüin”, müshi chi Maleiwakai. Tü wayuukalüirua, süsülajaain süche'irua otta so'uirua toulia. Süchechajaain saa'inrua suulia nayaawatüin saa'u tü shiimüinkat. Nnojoishii naya ouyanteein tanainmüin. Müleka naa'inrüleje shia, anasüje tatüma nakuaippa süchikua tamaa. Ayatshija Pablo sünain aashajawaa: —Jütüjaa jümata saa'u sünain ni'itaain Maleiwakai sünain su'uninnajatüin pütchikat tüü nüchikimaajatkat sünain o'tte'eraa nanainmüin na gentilekana. Alu'utateerajüsa'aya natüma naa, naapaajeerü. Kettaain nümüin Pablo tüü, o'unüshii naya aa'ayajiraatataalain ma'i nayajiraakana ne'e. Je Pablo, yalajachi yala süpüla piama juya sulu'u wane miichi na'anapala kayanamüinwaisü nütüma. Je yala, kapülawaisü naa'in süpüshua tü eekai suwaraijaain naa'u sünain meimolüin naa'in otta sümaa nnojolüin jaralüin ataüjüin nukuaippa. Pablo aküjashi süchiki tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa otta ekirajüshi nia noo'opünaa chi Senyotkai Jesucristo.